გომორძგუა არძას, მუდგარენ კახას ვეიშართინ დო მუშენ, მა ვოცადუქ და ასე ვეცადებუქ იშუიას. ბრეხა რე, ვეშამთუნა დო. გიორგი, მა ხო გორწყექ ასე, მარა სი მა შილებე სი ვამორწყედე. მაინც. გომორძგუა, გომორძგუა თქვან. გომორძგუა, გომორძგუა. კახა, მუშენ ვეძირე? მაგინ ვამიჩქ. ათა გემიჭარ ხვალე აუდიოს, ინა ვამჯოხთის დო იქ ვა ვიდეო კვაჩმართინ. ხმავარაკურე. გიშელ დო გიორგიშ ინაშე კინ მიშელ, ეთექ თუდო მწვანე ინა იჸი სარჩევი, სოდე გიონჭირალი იჸი თექ. ასე, აბა, იურა, ხოლო მიშელენდა სი დო მა ხოლო მუდგათიან ვეცადებუ ინა ჩავრთე კამერა. ბატონ. მარჩქილ. ცალკე მუთუნ ვარე, კახა, ჩართებელი. ქოგარჩქილენო სი ჩქიმი? ხო. ცალ-ცალკე. იურა, იურას ჩუთმარტე. იურა ჩაფურთი. ასე გიშელ სი, კახა, გიშელ დო დუდშე თუდო, თუდო, გვალო თუდო მწვანე ინა ივა სარჩევ დო ეთექ დასტურ ქიმეჩ. ჯგირ, ჯგირ, ქობღოლან კინ დუდშე. მუდგარენ ვეშმურს, მუდა ჭარუნს ინავა, ვეიშართუა, მუშენ რევა, непонятно. მუ რენ და ენა, ათენა ირფელი შხვადოშხვა ქიანაშ საიტეფ რე დო მარგალურ საიტ რე შეიოქმნებელი, სოდე გამართულო. ენა ფეისბუქიშ ლაივ რე, მუშენ მიშართას ოკო. სოდე გამართულო იმუშენს ირფელი დო სოდე მარგალეფ ინა გაწევრიანებული, იმფერ საიტ. ხო. დო შემართებით იმუშენს, გვალო მშვენიერო. ბაჩო მუშურს ასე. მიშართას ოკო წესით, მუთუნ გვეუდა. გეჭარ ინავა, მუშმურსია დო. ვითხილენა. ვემეჩ საშუალება ბაჩოს ჩართებაშ, გიგიო? მუშენ ორთნა თეს. აბა მი ასე ჭითათ დომჭარუ, მუჭო ვემეჩუა საშუალება ბაჩოს მუშულიაშ. მუშენ, ამარ იურას გითმუნჭირან. იურა ხოლო ასე ოკო მიშართას, ქიგუნჭირით ირფელი, ქუმაჯღონ დო ასე ბძირათ და იურას გიშათანსო თუ ვარი. მუ პრობლემა რე, ინტერნეტ ქორე, ირფელი რე, მარინა. ამარ მიშელ, სქან პრობლემა ვარე ინა, ამარ იურა მიშელ, კახა. იურა, გომორძგუა. არძას გომორძგუა, არძას გომორძგუა, მარგალეფი, ვითაამშვი კოჩ მიჯინენა დო, იშენ დიო ვეგმანწყის, მარა იშენ მიჯინენა ხალხი დო არძას ჯგირობუა დო ჯგირამბე. ასე კახა ხოლო მუშელენს დო მუჭო, კაროჩე, ქობძირუ ხალხისინ, არძაქ მიშართას, ვარე პრობლემა. ჰო, მიდგას უღუ სურვილი აზრიშ გიმოხანტუაშინ, არძოს. და გამარჯობა, ჩქიმ დეიქ ხო მიშელ ზუმშე. აბა და. თე ოკო, ჰო, неудобно რე. კახას ხო მუშვა შქვაში. ეშ იურა ვაუღუ ограничение, ხო? მუზმა გოკონ თიზმა კოჩი მიშევა. ვარ, ვარ, ამარ მიშელ კახაქ. ჰო, მუშენდა მა გეუნჭირინას. ხო, მიშელ, მარა ვიდეოს ვაჩვამირთე. ვიდეო ვარ, მოყვეასი ქოქეცადი იშო-იშო დო. ჰო, ჯგირი, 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 გომორძგუა არძას, ბოდიში ვორექ, მუდგან მა ხოლო ვეცადი ეთერიში ჩართებას, მარა ვაჩმართინ. ასე მა ვიდეოში ჩართებას ვეცადებუქ, მარა თქვა ზოჯით დო მა ხოლო თანდათან მუდგანს ქოგუგენქ თეს. В общем, მუშე იბშაყარით ამდღა. მოკონა შხვადოშხვა საქმეშე იბჩუათ, მარგალურ საქმეშო. ოდო მა, მაგალითო, ჩქიმ წინადადება რე დიბჭყათ, ჟირ საკითხი მიღუნა თეცალი. ბატონი იურაქ თექ დოდუ ინა, პოსტი დოდუ ფეისბუქის, თი ზუგდიდს ევროკავშირიშ ოფისიშ წოხოლე აქციაშ ღოლამას. ოდო ქოფთხუათ ბატონ იურის ქომწუან და მუ ამბე რე, ხალხი მუდგარენს ჭარუნ, თექ ქოვა, თაქ ვორეთია, თექ ვორეთია, მუდგარენია დო მუთუნ რე ახალი და ქომწით. ვარ, ახალი მუთუნ ვარ, არ კოჩი თქუ, მოულია დო მეტ მუთუნ ვარ. ახალი არ კოჩისა პრეგალე. ბატონ პანტე, მუჭო რე ჩქინ მარგალობაშ საქმე? მუჭო ჩქინ მარგალობაშ საქმე, ქარწყექ ამარ ირდიხას პროტესტის გეთხოზ დო ჩქინ მუთუნს მუჭო გუაპროტესტენთ დო ხეთე მუდგარენ თიშმადი და ყურადღებას ამახვილენა, მუთუნ თინა სასწაულს იბგონენდათ, ახალს მუთუნს იმფერს. უბრალოდ ჩქი დორულაფირი მუთი რდუნ, დორულაფირშე უმოს ხოლო თის ვოკურცხინუანთ, ნამუთ ჩქი ღორონთშე მოპუნა დო ნამუთ ჩქი ღორონთშე ეთობძუნა, თენა ჩქინ წინაპრეფს მოჸუნს, თენა ჩქი მუთუნ ვამომგონებნა დო ჩქინ ნინა რე უპირველეს ყოვლისა დაცვებელი. ქო, მარა თაშ მიმოჩქ დო ნინაშ გარდა ხოლო აქ ქიანაშ მუდგარენ რე, ისტორიული საკითხეფი რე, ფუძე, მუთ რე დაცვებელინ. ქო, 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 ბატონ პანტე, მარა მიდგა მარგალენსინ, ბოდიშ გიორგო, მიდგა მარგალენს შურ დო გურით, მიდგა მარგალენსინ, ხო? მა ფლენქ, მუჭო არძოქ ოკო მიღას თეს მონაწილეობა, თე ჩქინ ნინაშ დო ისტორიულ ფუძეშ დაცვას. აქ მუთუნ ვარე თიჯგუა, მუშენდა პირიქით, რღვევა მოჸუნს ქიანას, ხო ქარწყეთ, ათიზმა პრობლემეფი, ათიზმა ქუმაპატით დო ადი ქო გურაფილი ხალხი რე, ირფელი საზღვარგარეთის აფნა დამთავრებული. ამდღა თექ კომენტარი ხოლო დომჭარ ი კოჩიქ, სუფრასიავა ხალხინქ კოხედასიავა დო თაშიავა დო მარგალური მუ შქას რე თაქ სუფრა, ინა, ჩქინ ქიანაშ პრეზიდენტეფი, ინა ტრიბუნეფს მუკორცოდგარენ, ინაშ, გაეროშ, ინაშ დო, თინა ხოლო საერთოდ ვარე პატრიოტული. სი, თე ქიანაშ პრეზიდენტი, სქან ხალხის ინგლისურ ნინაშა მიმართენქინ, ნამ პატრიოტიზმის ენოხე თენა, ქომწით აკა? დო ჩქინ მარგალურ რაგად უკვირანო თენეფს? ბატონ პანტე, ართ მუდგარენ რე, მა პროსტა, მენა კოჩი გასაგებ რე, ინგლისურ რაგად ვარ, ჩქინ საქმე ქოღოლუას დო გოკონდა ინათ იჩუას, ის დიდა ვარდას გენას, ნო ვა. ვარე ენა თეშ, თენა ირფელი პრინციპული საკითხეფი რე. მუჭო ჩქინ საქმე ქოღოლუას? პრინციპული საკითხი. მუდგარენ მემუნდე, ჩქინ საქმე აკეთასინ, თეშ ხო ვარე თენა. ამარ იურა პატონი გარკვევით ახსნენს, მუშა რე საქმე. გოღა ჩქი მიღუდეს საუბარი დო მუჭო ოკო გუაკეთათ. მა მუთუნ, აბსოლუტურო მუთუნს ვაორწყექ თეს თიჯგუას, მითინს ვემეწონას თე ინა, იურაშ პოზიციაქინ. თენა პირიქით, მარგალშო ოკორდას მისაღებ, მა თაშ თვლენქ პირველ რიგის. ასე შხვას, ზოგიერთის ევროპა ოკო, ზოგიერთის რუსეთ ოკო. ასე სი ენა მუშენ გოკო, ინა მუშენ გოკონია ვარ, ენა ვერაგადე, მარა ჩქი ართ საკითხიქ ოკო გუმაერთიანან არძო. ართ საკითხიქ. ჩქინ ამბექ, ჩქინ მარგალურ ამბექ. ჯიმალეფი, ქორთხინთ ართ მუდგარენს. მა ვთქუანქ სიმართლეს, იურა ქიმორჩქვანუ კონკრეტიკაშა დო კონკრეტულო იბჩუათ. ჩქი ხომ ქოფთქვით, ბრაგადუათ ათე საკითხიშ მუკი-მუკი. ოფისი, ევროკავშირიშ ოფისწკუმა ობიშხე ვეუ ხალხი. თაშ გიშმურს, მუჭო ვარე მითინ კონკრეტულო. ფეისბუქის ბრაგადანთ 100 კოჩ, 100 რენო, 50 კოჩ რენო, 30 რენო, თევრეშე ართ 10 კოჩ ზუსტას მიჩქ, ცხოვრენ ზუგდიდს. მუ პრობლემა რე, მაგალითო, შაყარუა 10 კოჩიშ დო 15 კოჩიშ დო თექ გიშულა დო გერინა ევროკავშირიშ წოხოლე? მა მიღუდ თეცალი პრაქტიკა, ქორშუნა და, მა ჩხორო თუთა შუკას გალე, დიდი პოსტებიშ ჭარუა დო მუდგარენი თისკუმა მიკვენდ. მუ რე მა ქუწი, ირ საბატონ, იურას უჩქუ თენა. ირ საბატონს ართ საათის ქიგებდირთათ დო პაპროს გებშვათ სამხარეოშ წოხოლე მაქინ, მუ იმაქ მომოხვათ, ქეშეფხვალუთ ართიანს, ქიბჩიებუთ, ქუწინთ ჟირ სიტყვას დო ინა. ქორდ თეცალი მუდგარენ, თე ხოლო ვარდ, იშენ ქო, პატონ ედემქ მოზოჯუ, ირაკლი რდ დო ართ ოთხ-ხუთ, გიორგი შანავა დო ხალხი, მარა ათეშა ვეშმართეს ჩქი, ზუგდიდს ართ 15-20 კოჩ დიბშაყარათ დო მუდგარენ, ევროკავშირიშ ოფისიშ წოხოლე გებდირთუთო თუ სამხარეოშ წოხოლეო, თუ კაფეშა ურთო, თუ კინოთეატრშა ურთი, ათექ ვამაქიმინეს, ათე აკოშაყარუაშ ამბექ დო ათენა რე გლახა. ჩქი და შხვა საკითხებშა ვეგმართენა, სოიშა თე საკითხიშ ორგანიზაციას ვაბღოლანთი. მუ ოკო იბჩუათ, ათენა ვამაღოლეს და, ათე პრობლემა რე. ბატონი იურა. ირფელი ამბიციეფიშ ბრალი რე, მა ფიფქრენქ, მუშენდა ათაშ იბჩიებუთ არძო გარკვეულო, ირფელი ჯგირო მეურს, რაგად ირფელი, მარა ართ ადამიანი ვარენო, ინიციატივას გეგმირჩქინანსინ, თის მითინ ველურე დო მუშენ რე თენა? მა ვა, მი ქუმორწონს თეს, ვინა მდგომარეობა დო ვინა, ხუს ქარძენქ თეს და, იმწკუმა მუ გაბრკოლენს, ეთექ გედირთე დო თი ადამიანს ხასლაშა ქალუდირთე? ასე მა, მაგალითო, გიო, მუ მოკო, ქოიჩქუნო, გიწუე, მა ვამოკო ასე თი ადამიანეფიშ სახელი დო გვარ ვთქუე დო მუდგე. ვორეთ ჩქი თაქ ხო გარკვეული კონტინგენტი, ქართის ხალხი, დო ჩქი გუაკეთენთ, სავარაუდოდ გუაკეთენთ თეს, ამარ იურა ხოლო ამარ რე დო 15 იინო, 20 კოჩი იინო, 100 კოჩი იინო, სოიშახ რე თეშ საშუალება დო დრო, თეიშახ რე თენა ოკეთებელი ირფელ. სოიშახ რე თეშ საშუალება რეალურო დო დრო. ასე, ბოდიში, პანტე, ბატონ ედემ ხოლო მიჯინენა დო ბრელ ხალხი მიჯინენა, თიცალი, ნამდგარე გიშნაულა. ოდო ვამათქვინენა ჩქი საყვედური, მარა ჩქი იბჩიბუთ საერთოდ არძაშე, შხვაშე ხოლო იბჩიბუთ. ბატონ იურა, ქოთქვით მუდგაინ, ოდო უკულ კახა ხოლო ქოთქუან ჟირ სიტყვას. ჩქი ხოლო ვამალინენა, ვამჩქუნა, სო მაფუნა ულარი და. ოდო აჯია ხოლო რე, სოვრიშე მოურთინ, თინა ხოლო ვამაფუნა რაგადებული. ჰო, პრობლემა, ვეშულიან, მუშენ ვარ, მუშენ ვეშმულიან, თინა რე აქ პრობლემა. ნუ, მუშენ რე თე პრობლემან, თის ვებჩიბუთ ჩქი. ქობთქუათ უკულ, ქობთქუათ. მა მუთუნ სიახლე ვამთქუალ დო ირო თეს იბჩიბუქ, ნამდა საქმე დღას ოკო ვარდას დამოკიდებული კოჩიშა, ართ მიდგარენ პიროვნებაშა ვარდას ოკო საქმე დამოკიდებული. იბჩიბუქ ნინაშ ქარტიაშ რატიფიკაციას დო ნინაშ სტატუსის და ჟირ საკითხი რე, თენა ვარე, მორთი ჯოხო, მონოპოლიზირებული თემა. მაგალითო, მა თქვია თენა დო გოგო, მაგუა, ათაშ ვაკეთათია, ხო ვამაფუ მა აჩემებული ეთნა, შხვა გოგო იგივე ოკო თქუკო, თან და, ათნა ოკეთებელი. დო შხვა ვეჩიებ ათესი, იშამბეს ვორეთ ჩქი ასე კონკრეტულო. ბატონ იურა, ბოდიში. ბატონ იურა, ბოდიში, ართ წუთის, წამს შეგაწყვეტინენთ, ბრელი იჩიებ თაშ. გიორგი შანავა რენ, ხომ ქოიჩქუნა, ნუ, თექ რე ზუგდიდს, იჩიებ თეს, ამტკიცენს ირფელი, მარა ჩქი შაყარუათ ვამაშაყარეს, ათე პრობლემა რე, ვარა უკვე ბრელი იჩიებ. ზუგდიდ, ინა იჩიებ, ჩქი შემლებნა იბჩუათ ხოლო 100 წანას. ოდო კარი ვაგუონჯათ დო დინახალე ოთახის მილაბდოხოდათ დო იბჩუათ დო კარი ვაგუონჯათ დო გალე ვეგმაფთათ დო. ჩიება ვა რე, ჩიება, ენა რე ჩიებაშ იმიტაცია ჯოხო თეს. ჩიებაშ იმიტაცია რე, თითქოსდა ხალხი თხულენს მუდგარენს დო ჰაერს რე იფრე მოკობუნაფილი დო მიჯბრალი რე დო უკული ქოთხულენა და, მუშენ ვა რე კეთებული. კონკრეტიკა ვა რე თაქ რაგადებული, მთავარი საკითხი, მთავარი პრობლემა ჩქინი მუ რე თაქ, ჩქი ქორთუწკმა ვამაფნა ონირზებე, ჩქი მაფნა ონირზებე სახელმწიფოწკუმა. სახელმწიფო რე პოლიტიკური ორგანიზმი, პოლიტიკური ორგანიზმი რე პარტიეფიში, ამდღა რე პოლიტიკური პარტია ქართული ოცნება, უმრავლესობა პარლამენტის, ათე უმრავლესობას აფ მიღებული კანონი სახელმწიფო ენის შესახებ. ეთექ რე მარგალურ ნინაშ სტატუსობა დო იფრე თე გენოებალი რე თე მუდაშა, კანონშა. ვარსებენს მარგალური ნინა, ამდღა რე ქართველური ენათ რე თენა გინორთელი დო ათე სტატუსიშა კინ მარგალეფს აფუნა ტაში მეგამილი, ეთი მიდგა თხულენს მუდგარენსინ თინეფს. ოდო, ათე რეალობა ჩქი ვაფთქვით და, ანუ პოლიტიკური პარტია, ნამუთ ათე კანონი აფ მიღებული, თეს დიო პასუხი ვაუგებუ, თქვანა, ათეშ ფასი უკვე გეგნიგას თიქ, ათნა ჩქი ფშკიდესინ, ჩქი ზუგდიდშა მუდა რე მიდოღალირი ქალაქიშ სტატუსი, ანაკლიაშ პორტი ვა რე კეთებული, სტადიონი ვა რე კეთებული, თეატრი ვა რე კეთებული, ფარა ჭკომირი რე დო საქმე ვა რე კეთებული. ათნა ვაფთქვით ჩქი და, ჩქი ათნაშე ვეშმართინენა, ირო იუა მუდგარენეფი, მიბგონენთ ჩქი მუდგარენ პრობლემეფს დო ვეშმურს ხალხი თი გუშენ, ვეშმურს, ნამდა ათნა ქართიშე რე ათეცალი მუდა, მითითება, ნამდა ათე გოკო ვეუას. ათე გოკო ვეუასინ, ენა ოცნებაშ ამბე ვა რე, ენა იგივე პოზიცია უღუდ ნაციონალეფიშ დროს დო მა ვიდეო ხოლო მიღუ დარჩუალირი, სააკაშვილი თეშ წინააღმდეგი რდუ, ვანო მერაბიშვილი თეშ წინააღმდეგი რდუ დო ვანო მერაბიშვილი იჩიებ, ნამდა ჩქი იფრეს ვორთუდითია, ნამდა ათე საკითხი არ დამდგარიყო, ასე წერმიბდგინათ ჩქი ასე, შინაგან საქმეთა მინისტრი, ყველაფერს ვაკეთებდითო, რო ეს საკითხი არ დამდგარიყო, ასე მო ამბე პროვოკაციეფი დო მო ამბე მუდგარენეფი კეთებული ათა უშიშროებაშ დო პოლიციაშ ხეთ, ნამდა ათე საკითხი ამდღარ დღაშა ათაშ ზინდაფით, თითქოსდა მიდგარენ მუდგარენეფს თხულენს დო სინამდვილეს თხუალაშა ქემერთ საქმენ თიწკუმა, მერე თიშ ვიდეო ხოლო რე, ნამდა სამინისტროში იჩიებ, ნამდა მითინ ვათხულენსია თეს. გიორგი, ხვალე რაგადიშ რეალობა სინამდვილეს, ო. რაგადიშ დონეშა რე ხვალე ირფელი, მეტი მუთუნ ვარ, რეალურ ნაბიჯეფს საერთოდ ათე მუდა ვა რე, მოთხუალა სინამდვილეს ვა რე. კახა, ართ წუთის, კახა, სი ქოთქუანქ ასე დო ართ სიტყვა მოკო გეუძინენ. ქო, მარა თე, მა დო იურა გიშებლით ქალაქშა, ართიანს დევეკავშირით დო ქეშებხვადათია ფთქვით დო ხომ ქეშებხვადით? ართ დღას ქეშებხვადით, მასმა დღას ქეშებხვადით, მახუთა დღას ქეშებხვადით. მუ პრობლემა რე თი ხალხი, მაგალითო, ა? მა გიწინქ ართ მაგალითო, მა ირაკლი ავალიანი გვალო ჯგირო, კონკრეტულო იფჩიებუ, ფეისბუქის იფჩინენქ, მარა ართშახ ვამაფ ნაძირეფ ინას, ზუგდიდს. მუ რე, ართიანს ქეშებხვადათ, გიშებლათ დო ქეშებხვადათ, ართიანი ქობძირათ, ქუდურაგადუათ ჟირ სიტყვა. ათაშ რე შაყარუა, ათეშ გუშენ მოკოდ მა თი საბატონ შაყარუა, ჩქი ართიანი გეფჩინებაფეთკო დო მარაგადესკო, ბოშეფი, დავაი დიბშაყარათ, ასე სამხარეოშ წოხოლე დიბშაყარათ, მერიაშ წოხოლე, პროსტა პარკის დიბშაყარათ. მარა ათენაქ ვამაღოლეს ჩქი. მა ვამიჩქ, მა დო იურაქ უცბად დობგორით ართიანი დო ქეშებხვადით დო მუ პრობლემა რე, მუშენ, ქო, პატონ ედემი ხოლო თეცალი კოჩი რე, დღას ირიათო ინა მეულა-მოულაშე, შეყოლემა შენა, მაგალითად ირაკლი, ხოლო ქიგა რე თეცალი ხალხი დო მუშენ რე შაყარუაშ პრობლემა, მა ვამიჩქ, მუშენ, მოკონა ჩქი აუცილებელო ინა, შაყარუა. ედემ იზორიას მა ვებერთელა პატიფცენქ დო თინა ჩქიმიანი კოჩი რე, უცხო კოჩი ვამაფ დო ასე მუთ რენ თის იფჩიებუქ, მარა თაქ მუნერი მომენტი ხოლო რე, ფჩინენქო, თი ადამიანი შურდოგურით ორწყე სიტუაციას, მდგომარეობას დო ასე ეთიშ მახანა კოჩი გიშელენს დო 82 წანერი კოჩი შურდოგურით იჩიებუნ, ახალგაზრდა ხალხი, მა იფჩიებუქ, ჭიჭე მუდგარენ ხო აზროვნენს ადამიანი მერინაუ საკითხიშ მიმართ, მუდგარენიშ მიმართ, ხო, ქიშილებე ეთი მომენტის თი იჩიებ თი ადამიანინ თის ქალუდირთას კოჩქ. ასე ქიანაშმა დიდა საქმე აკეთ ედემქ, ენა მითინქ ვათქუას, ედემს მუთუნ ვაუკეთებუნია, ქიანაშმა დიდა, ვებერთელა საქმე აკეთ, ხო? ოდო, ეთი საქმეს აკეთენს ართი კოჩი, ამარ, სიტყვაშა ფთქუათ, ვალერიან შენგელია რენ, ემერ მაჟია კოჩი აკეთენს, პატონი თექ კვარაცხელია რე, ინა, თი კოჩი მუდგარენს აკეთენს, ამარ იურა აკეთენს, თქვა აკეთენთ, ხო? მარა ჭყანა ვაუღ მუთუნს, მედინ აფხაზეთიქ, მედინ ირფელქ დო მუნერ დონეშა იჩიებნა ქოიჩქუნო? დინუ ხო ნინა, ფაქტიურო მარგალური ნინა ხო დინუ, მი რე აფხაზეთიშ დუმართინალი, ოდო მი გიდინუანანია თქვა ნინას, დინუ ნინა დო ასე გოკონ თეშ დატრიალი, გოკონ თაში თქვი, დინუ. მუჭო აფხაზეთიქ მედინუნ, თეშ მედინუ სამარგალო ხოლო ქოძირუნთ ამარ, მა ის ვეფჩიებუქ, მითინ ცალკე აპირენს ულას ვარა სოთინი. უბრალოდ ათი ცენტრალიზირებული მდგომარეობა. ეთექ ასე იურაქ ზოჯუ, პორტის აშენენდესია ინას, ანაკლიას, თინა თაშიავა, თაშიავა. მარგალ ხალხის საერთოდ მუთუნი ოკო ვაკითხენიო, თექ ცხოვრენსინ ფერი ხალხის, ვარა მუ გოკონა, ვარა მუშენ გოკონა, პორტი გოკონანო თუ მუ გოკონა, მუშენ არძენს თე ხალხი თეშმა დიდა უფლებას მუშ დუდის, მუშენ არძენს ეთექ ეთი ადამიანეფიშ ცხოვრება გუნოჭყვადასინ. მი რე თე ხალხი საერთოდ, ქუგმოგებაფე. მუშენდა გინოჭოფილი აფ ათნა თის, გინოჭოფილი აფ პოლიტიკურო, მა უბრალოდ ქოფთქუა, თი დოკირილი აფ მარგალეფი, ეთი მიდგა მარგალეფი, მუდა ჯოხო, ეთი ფარამეფი რენო, გავლენიანი რენო, მუდგარენეფი რენო, ათე ელიტა აფ გინოჭოფილი დო ოდიარუანს ენეფს. სი კომპეტენტური ვა რექ, ენა ვა რექ, ინა ვა რექ დო თეს მა სი შურდოგურით მოგინებაფუანქ, ენა ვა რექ, ინა ვა რექ, მითინ ვა რექიავა მირაგადუქ და, იმწკუმა მუშო მოკოქ, ბო, სქანწკუმა ბუღალტერეფი მა მუშო მოკო. ნამ ქიანაშ გაერთიანებაშენ იჩიებუნა თენეფი, საერთოდ, გიორგი, მუნა მუშ თი ქიანაშ გუმაერთიანებელეფ რენა თენეფი ელემენტარულ. 4000 ბრუო წანაშ ნინა მიღუნა, უფრო მეტი ხოლო. ჰოდო მი გიშლენანია, თეშ მედინ დო ლაზეფქ ქემერთ, თეშ მედინ, აჭარას მარგალურენოვანი რდუ, თიქ ხოლო მედინ, ხო? ანტე, ბოდიში, მა სპიკერიშ როლს ვორექ ჭიჭე დო კახას ქიმებჩათ სიტყვა, ვარა მირჩქილენა დო სურათ ვარე, ინა ვარე დო კახა, ხომ გორექ ჩქიმწკუმა? კახა ვარე, ვარენო კახა? ვაი, ჩართებული, ჩართებული. დობრუო კოჩი რე მუშული დო ხოლო დო არძას გომორძგუა, მარგალეფი, მიდგა მირჩქილეთ დო მიჯინეთინ. მუჭო გომიჩქინდუნა ტექნიკური საშუალება ჩართვაშ დო ნამდგა ვძირუნქი, არძას ჩავრთენქ, მიდგა შეილებუნა, მოშელით დო ართო იფჩუათ. მუჭო გორჩქინდუ ტექნიკურ, ვარე, მა დროდადრო მიშმულ დო გუოჯინექ, მიშ ჩართვა შილებე დო მითინ ქომუჩ ჩასართებო და არძას ჩაფრთე, ვარე პრობლემა. გირიძმა, პატონი. ხანდას მუშ აზრის ქუმოჭირინუანა და ხოლო უჯგუში რე, მუ აზრიშ რენა, მუჭო აპირენა, მუს აპირენა, ევროკავშირშა უსხუნნანო მიშულაო, ვაუსხუნნანო, მიწკუმა უსხუნნანო. ათნა ირფელი, მარგალეფი ვორეთ, ხო, აკოშაყარელი დო ქობრაგადუა, ჩქი გეგმოჭყვიდას დო თვითონ მუშენ გინომჭყვიდან, შხვა შხვაშ ცხოვრება მუშენ ოკო გინოჭყვიდას? სოიშა ვარ, სოიშა ვარ. ჭარით ინა, ჭარით. ბაჩო, ბაჩო რე თაქ ჩქინწკუმა, ბაჩო რე მიშულირი. არა გოჯო. ბაჩო რექო, კახა გზოი. პირველი, მარიამ, ჩავალ. ეხლა ამ გზაში ვარ და მოვდივარ, ტო. ასე დურეგ მაშინ ავტობუსის გაჩერებას, ასე ვარ, ასე და გვერდსა. მუდგარენ რე ჩართული. ენა მუდგარენ ჩართული რე, ვაგმაგინ მა ხოლო, მი რე. სქანწკუმა რე, გიო, და კოცი მი რე ჩართული? უმიძლი, ვაორწყექ მითინს დო ვამარზენს მითინიშ ჩართებაშ უფლებას. და კახაში რაგადი იდე, კახაში რაგადი. უმიჯო. ართ კოჩ რე მიდგარენ ჩართული, ართ. ხო, მარა კახაში სურათით რე? კახაში სურათი ვარენო თენა? გომორძგუა არძას. დავით, გომორძგუა. არძა მარგალეფს, მიდგა მიჯინეთინ, არძას გომორძგუა. მუჭო გორჩქინდუ ტექნიკურ საშუალება დო ჩევერთებუთ დო დიო კომენტარეფ დოჭარით, ჩქი ვორწყეთ თქვან კომენტარეფს დო აუცილებელი რომ მუდგანის ქოიწინთ პასუხის. იურა, გაგრძელით, იურა, პატონი იურა, იჩიებუდითინ. ვა, ჩქი მთავარ საკითხშე ვეგნობსხაპათ ოკო, ჩქინ პრობლემა რე პოლიტიკურ პარტია, პარლამენტის პარტია რე მთავარ პრობლემა. კანონს ღებულენს პარტია, პოლიტიკურ პარტია ღებულენს კანონს, ნებისმიერ შემთხვევას მუდგა ვა ვაკეთათი, ათნა კანონ ოკო მიღას პოლიტიკურ პარტია. კახა, მორწყეთ, ვარ? მიშელ, სი ოჯახაშენებული, მორწყეთ, ვარ? მიშელ, მიშქართე დო მუ გოჭირ, არძოქ მიშელ. ქუჯღონი ასე. ხო, მარა იურა, პარტია რე პრობლემა, გასაგები რე, პარტია ოცნება რენ, მარა ჩქი ათე ეჩ კოჩიქ ვეფშაყარით ზუგდიდის დო პარტიაშე მუ ოკო იფჩუათ? კახა. ჩქი ჩამოვაყალიბათ ოკო ზუსტ მისამართ, მიოწურათ, პრობლემა სო რენ, ნამთინეშა გეგნობსხაპით და უკული ჩქი კრუგებ მაინა უკეთებელი დედამიწას. გინოსხაპუა მუშა მიჯახუნა. მუშა მიჯახუნა და მუჟამ ვარა ჩქი კონკრეტიკაშა ვეგნურთინ. ესე იგი მუჭო შილებე რდას, მაგალითო, მუჭო შილებე ოცნებაქ მიგას სამარგალოს, მუჟამსით მარგალურ ნინა ფეშათამილინ. ხო, თაშ რე, ვემიგას ოკო მუთუნფერო. ხო, მანდა ორაგადე რე თენეფშა, ნამდა ოკო ვემიგას ქართული ოცნება ზუგიდის, სამარგალოს. ხო. და პოლიტიზირება რე საკითხიშ, თემაშ პოლიტიზირება რე. ოცნებაშახ რდუნ თინეფს ვიწანასდეს დო თინეფს მუთუნ ვაუკეთებნან ფერ, ხალხინ უათო მიკონათო. ის ხოლო რდუნ თინას ხოლო ვაუკეთებ მუთუნ, გამსახურდიას ხოლო ვაუკეთებ მუთუნ. ჩქი რდესინ ფერეფი მუთუნშო ვამოსაჭირნა, ანწი ნა ღოლანს. რდესინ ფერეფ ვაორექ. მა იფჩიებუქ, ნამდა კანონი მის აფ მიღებული, იურიდიულო პასუხისმგებელი ამდღა მი რე, მიდგას კანონი აფ მიღებული. ინეფ რდეს დო მუთ აკეთესინ, ინა მაჟია საკითხი რე, ვაუკეთებნა, შხვა რე. აკეთესინ თინეფიშ ამბე, მა კონკრეტულო მუთ აკეთესინ, კეთება ჯოხო, ნამდა ჩქი ნინაშა სახელი რე თირელი, ჯოხო რე თირელი დო ჩქი საერთოდ ვაორენ. ენა ართ. მაჟია და, ჩქი ლაზეფს ვკითხითო, ნამდა ლაზური ნინა ქართველური ნინა რენო? ჩქი ათე პოზიცია საერთოდ მუჭო დუაუნით, ნამდა მარგალური ნინა მუდგარენ ქართველურო გინუორთინეთინ, ათეს ტაში მუჭო მეუგი ჩქი საერთოდ. გეთუ უკვე, ქიჸუ თე ამბექ, იჸუ რადო ანწი მუ, ინა, ბით ჟიანდა. თი ადამიანეფქ, ნამუქ თენა გუნოჭყვიდ, ათაქ ქართშა მორთეს თი მარგალეფქინ, მუ უფლებათ გუნოჭყვიდეს, ხალხის ვაკითხეს მუთუნინ თეშ? დო მუშენ ადამიანეფს თე ამბიცია საერთოდ, ჩქი მუთუნ ვამაფუნა ხალხიშა ოკითხევან დო გური დო შურით, ვითომ მი რე ხალხიავან. ხალხი რე ირფელი, ვარა თინეფი მი რენა საერთოდ. მუშენ გუნოჭყვადუნა? მი რენა და ემერი გური ოდო ბაია, ართ ეგ, მაგალითო, ზურ კვარაცხელია, გასაგებ რე, ჩქი მაგათე გურშენ ხოლო გასაგებ რე ირფელი, მარა ენა ჩქი პის ხოლო მარაგადენა, თე ხალხშა მიმართენა, გვალო ამარ გიორგი იჩიებუნ თი, 10 კოჩი, 20 კოც, ადამიანურო, კოჩანიერო გებდირთათ დო მეტი მუშ ოფისშა მეულ პირდაპირ დო თექ კითხენქ, ბო, მუშენ გუნოჭყუ ჸვათ სი, მარა თენეფი თაქ ქართის მუჭო რენა, ქოჩქუნო, იურა? ათაქ ჟირ ინას მიკილენა, ათი საარჩევნო ინას, დო მთავრობაშ გადაბარება მეურს ხვალე, ვარა მეტი მუთუნ ვემურს. შევარდნაძე რდუ, უკული მიშა ქუმორთ, ჟირჟირშა რდ არძო, ქიდეკვირ უბრალოდ. ოდო ხალხი ეთი რეგიონს გოკონი რდუ დო გოკონი ვარდ, თაში რე თენა საერთოდ. ჟირჟირშა რდ არძო. ოდო გორაფა, ართიანიშ ლანძღუა დო ათით რე ჩქინ ტვინი გამოლაყული, ათი მუდგარენ სისულელეეფი. საერთოდ ვარე საჭირო, მა ფიფქრენქ, ათაქ აქციეფი რე ინას, პარლამენტიშ წოხოლენ, ათაქ მუზმა აქციაქ ვეუასინ, მუთუნ ვეთირუ და ქუდამჯერი. ეთექ ოკო გაკუტახე დუდი რეგიონს, რეგიონს ოკო გაკუტახე დუდი, ათაქ ვაგაბედას უკულ მაჟიაშა თიქინ. შურო ვარე ქართშა მუთუნშა მაულარი, ქუდამჯერი. ეთექ სქან გუბერნატორს გიმეკითხე, სქან გამგებელს დო ის, ოდო ეთექ გუტახე ოკო დუდი. მუ აფუ თენეფშა ოხვეწებელი? მილიარდიან ინდუსტრიეფს გეხე, ფოთიშ პორტი, ბათუმიშ პორტი, იმერი, მუ დო მუ ვარე დასავლეთ საქართველოს, ბო, დო მიდგარენ სარგებლენს თეს. მუშენ? ოდო ნინათ ოკო ვეფჩუე მა თურმე მარგალურო, თენა კულტურა ვარე, ვარო? ენა ბრენა ზემე ზღაპრე. სი მარგალი ვარექინ თინწკუმა, სი მარგალი ვარექინ თინწკუმა ეთი მესაკუთრეს უნდა ოდინუას უფლებას. იურა, ბოდიში, რადო, თიზმა ოტრიალუეს, თიზმა ოტრიალუეს, აფხაზას ხოლო ქიმეჩეს საშველი, ეთეში გაკეთუკო დო ქიმიქცუკო 92-სინ. თიზმა ოტრიალუეს სათავრეშე, ცენტრიშე. კახა, მუშენიო. ხო, გიორგი მიშელ, მარა ვიდეო ვაჩმართინ, მარა ჯგირი, ვაუჭირს მუთუნ ვიდეოს ჩართებას. ხო. მუთუნ დიდებით ვაჩმართინ, ტელეფონი გვალას გეგნობტვირი დუჩე ბოლოშა მარა ის ტრადიციათ გინირთ აქ ირფელი და ირფელშენ დუს უქანცუანთ ჩქი დო ირფელშე კმაყოფილი ვორეთინ, ეთიშ გურშე რე თენა მოჭირა. 100-პროცენტიანს იჩიებუ იურა, მუსით იჩიებუ. 100 პროცენტიან, დო გოკონ და ეწყინას მითინს დო გოკონ და ვა, ვამიჩქ რა. მუჭო ხო, მუშა მუმაფ ოკითხე? მა ჩქიმ ოჯახის დო ჩქიმ მხარეს მა მუს გინოჭყვადუნქინ, მუშა ოშკურთ ე ხალხის, საერთოდ ვეგებ. ზე ქორთ ვორექიავა, იჩიებუნ, მუშენ რე? ემინწყას ქორთ, ქომწუას პირველ რიგის, მუშენ რე, სოვრეშე რე ქორთ, ქომწუას. ვარა უჩქუნო ზისხრით ნათესაობა შკვით მოდგმას გინურსინ? უჩქუნო ინა, მირონ ვითოჟირ მოდგმას გინურსინ? ადამიან, ნამუთ ათეს მუშ დუს უწოდენსინ, ათნა არძო ოკო უჩქუდას, ქრისტიანობაშე იჩიებნა დო დვანა დუსინ. ანწე ჩქი, მა ფიფქრენქ, კახა, ქორექო მზად? ორაგადეთ. ქო, მა რაგად ხო მოკო. ქოზოჯით. კახა, ჩქი ბჩიებუთ ათე ხანი თის, მუჭო ჩქი 20 კოჩ დო 30 კოჩიქ ვამაშაყარეს. თექ ინა რე, დარბაზ რე ზუგდიდს, დემოკრატიულ პარტიაშ რენ თუ მუდგარენ დარბაზ რე ვამიჩქ, ვავოფექ თექ, მარა თი ცაი, მუჭო любой момент შილებე მეჩე заявка დო მონორთი დო დოდოხოდ დო იჩი, пожалуйста, მერჩანა, დო ჩქი ათე 20 კოჩ დო 30 კოჩიქ ვამაშაყარეს. აკიბშაყათ, ართიანს ქიმოჯინათ დო აშ ვეფჩუათ შორშე დო ინა, ეთი ართო ქიგებდირთათ დო ქობრაგადუათ. გიო, მა ვეგმოფთიშუნქ ინას, ტრანსლაციას, დო არ წუთის უბრალოდ ქუდოიტენ დო მუდგარენ მოკო, ართ სიტყვა ფთქუე. მიკილენს დრო, იურა ღვინჯილია ოშ წანას დარინუას ღორონთ ოდო არ ჟარნეჩ დო ვით წანა მიკილენს დო ქოთქუანა, მუ მართალ ოფენია თი კოჩიავა, ათის იჩიებუდუავან ამარ ქოძირუნთ. ათმა ხოლო ათაშ ვეუდა. 50 წანაშ უკული მითი მუთუნს ვათქუანს, იქ ქორთული სამარგალო დო გეთუ. ვართ იურა შუდას ი მითინს დო ვართ მითინ, თაშ რე, ხომ? გორე იურა, თაშ მიჩქუნა თენა, თიუშენ რე მუდგარენს ვოცადუთინ. კახა, ქოთქვი სქან სიტყვა. ხო, გომორძგუა ხოლო არძოს, მიდგაქ მიშართით. ხო, ართი თინა რე ნამდა ჩქი უბრალოდ, ასე ვარენო, ათე 20 წანაშ განმავლობას მუთ იურა იჩიებუ, ხო, ათე შედეგ იურას თეშ ქოქიმინეს ნამდა თითქოს და იურა მუთუნს თენებს უშლენდუკო ხესი. დო ასე თე ვარიანტის ვარწყეკო მუჭო მუთუნ ვეგშართ? ასე სამარგალოს მუთუნ დუჩეშე ქურჩქილუდესკო იურაშე, ასე ათე სიტუაცია ხო ვევაფურ. თეშ გურშენ ჩქი აუცილებელია მუდგარენ კონკრეტულ ვებრაგადუათ, კონკრეტულ ვებქიმინათ, კონკრეტულ საქმეებ ვებქიმინათ, თი ევროკავშირიშ ოფისებწკუმა აქციებ ქედივჭყათი დო მუდგარენ ქმედებაშა ვეგნობრთითი და, თე რაგად ირიათო არ დო იგივეშ რაგად მუთუნ დიდებით ენა მუთუნს ჯგირს ვამოუღანს, ათენა რაგად რაგადი დოსკირუ დო ბაღანებ საერთოდ უკვე რაგად ხოლო ვარჩქილენა. ენა მუნერო შილებე, აშო დო მუდგარენ ოკო გოვაკეთათი. ასე ჩქი ოკო ქედივჭყათი ქოთ ქართის დო ქოთ ზუგდიდის, ევროკავშირის ერთი სადამკვირვებლო მისია რე და ოფისებია, თექ მუდგარენ აქციებ ქედივჭყათ ოკო, ნამდა თინებს უჩქუდანი ჩქინ განწყობილება. ჩქი ასე ევროპაშა თაქ მუდგარენ მიშულა მოკონა დო მუდგარენ საქმეებს ვითომ ვორთუთი, თეში ვეგშართას ნამდა ჩქი მარგალებს მუთუნ საერთოდ სიტყვა ვამაფუნა რაგადებულო, თეში გემშართათი. ჩქი ქიანაშ ორაგადე, ქიანაშ მიღუნა დო თე ორაგადე ჩქი ვაფთქვითი და უკულ მითინ ვათქუანს თეს დო თექ მიდგარენებ ხოლო თენა მუდგარენს ორთუნა ვითამი, თინებ მუთუნიშ მაკეთებელ ვარენა დო ჩქი სერიოზული ოკო მიკუდირთათ თე საკითხებსი, ვარა თაშ ქოდოვსკიდუთ ნამდა ვითომ ჩქი თაქ მუთუნს ვავორთუთ, კმაყოფილებ ვორეთ, იფრელს ვოთანხმუთი დო იფრელ ჯგირო ორდასი. ათენა ჩქი მუთუნ სიკეთეს ვამომღანა, აბსოლუტურო. ოშიან რე, კახა, ოშიან რე, მოქმედებაშა რე გინაულარი, რაგადიშ დრო თებულ რე. ამარე ასე თაქ ჭარუნა, ბოშებ, თქვა ხოლო ქუგაჯინით ათე ინებს, კომენტარებს, მუშენდა ხალხ ჭარუნს დო რეაგირება ბღოლუათ ოკო. ბაჩო იჩიებ, მუჭო იურაშ უმოს მართალს მითინ ვეჩიებუდ დო ასე ხო ვეჩიებუნია, სწორ რე. მაგალითო, ბატონ დავით ბობოხია იჩიებ, მა ბრელშა მირაგადუნია იურაწკუმა დო მარა ვეშილებენია თაშია, კოროცხუნს რადიკალო, მარა მუს ორთ იურა რადიკალურს? 15 წანა რენო, 17 წანა რე იურა იჩიებ, მარგალურს ქიმკოჯინათია დო ინა. ვეუჭოფუ თოფ ხეშა დო მითინშა ვაუოთამუ, დო მუს ორთ რადიკალურს იურა? იურას ვალუდირთ ხალხიქ დო ათეშ პრობლემა რე, ჩქი მარგალეფ ვავორეთ აკონწყილინ თიშ პრობლემა რე, ვარა მეტ მუთუნ იურაშ პრობლემა ვარე, ენა პირად პრობლემა ვარე. იურა მუშ საქმეს ვარ, ოდო იჩიებ და იჩიებ პოლიტიკურ რეგიონიშ თვითმმართველობაშ ამბეს დო ენა რე თანამედროვე მოთხოვნა დო მაგალითო მა ვაოთანხმუქ თი ამბეს ბატონ დავითის, მუშენდა იურა ბილახას მა ვამოთანხმუ, მარა მუ გაკეთას სიმწკუმა? მა მუშე მოთანხმას ოკო მა ი? მუ გაკეთას მუქ? ოშიან რე, იურა, თიუშენ იფჩიებუთ, ჩქი ოკო დიბშაყარათ თი დარბაზისნო თი ზუგდიდს, მაგალითო, კონკრეტული ამბე რე დო თიუშენ ფჩიებუქ, მა ასე ვეფჩიებუქ სოთინ გერინას. კონკრეტული ადგილს დიბშაყარათ ზუგდიდს თი 15 მარაგადე კოჩიქ, ლევან, ლევკა რე, ხვიჩა ეხვაია რე, მა ფიფრე თაშ ჭარონს ათე ხალხ რენ თენეფ. მა ასე ენა ეცა შეხვედრე მუდა კუმა ბარ 13 კეთებული. მარა შხვა შარა ვარე, სოიშა ჩქი ართიანს ვენმოჯინეთ თოლსინ თეიშა დო მუდგარენს ვაფთქუანთ. შხვა შარა რე საკითხიშ პოლიტიზირება. ართიანს ქენვოჯინათ თოლისინ, ართიანიშ ნდობა, ართიანიშ ჸოროფა, ართიანიშ წანება ოკო რდას, ვარა ამდღა ვარწყექო, კოჩი ვარე, გიორგი. მა ეთექ სოფელშა, ზუგდიდშა ინმული, ხო რეგიონეფს, მუდგარენ, თექ ჩქიმ იშო-იშო ხო სოფელეფი რე, მინ ნათესეფინს, მეზობელი ხოლო ვარე ფაქტიურო, მუთუნ ქუმოხვადასინ, სოდგარენ რე ხალხი მიკოსქილადირი, არძო აშო რე ქართშა მოულირი ოშიფშა. ქართის ხოლო ეთექ ვარე, რა, ელემენტარული ვარე თექ მუდგარენ, რა. მართალო აკოშაყარელო რე ირფელი კეთებული, ქუგამგიო? თექ საშველს ვარძენა, ბო. 120 მილიარდი ფარა რე მიშადვალირი საქორთუოშა, მა ხო ვეფჩიებუ, სო იდუ დო მუშენ იდუ დო სო რე დო მუჭო რე დო მუჭო ვარ, მარა მა მაწუხენს, ჯიმა, 30 წანა რე მა ვამოკო ათაქ ცხოვრება ქართის, მა ჩქიმ ჸუდეშა მოკო დორთინა დო მუ პასუხის მარძენს თეს? ნამდგარენ დევნილს ვაკო დორთინა, შურდოგურით ვაკო დორთინა, მარა იჩიებუ კოჩი, მა ვორექია სოხუმშე, აფხაზეთშე, თევრეშე, თავრეშე დო ეთი ვაკონ თინა ოკონ თის ოცილჷ დორთინას, ქჷგამგიო? დო ათნეფი ათაქ სარგებლენა თეს. ათიშ გურშენ ირფელს მუშ სახელი ოკო ჯოხოდას, ირკოს მუშ სახელი ოკო გეძუდას. ასე, მადლობა, პანტე. ასე ქოფთქუათ ართი მუდგარენი, მა თეცალი ინა მიღუ თხოვნა, კონკრეტულო ქოფთქუათ, ჩქი აქ შემლებნა 5 წანა ხოლო იფჩუათ, მუთუნ ვეთირუ. მუ ოკო ფქიმინათ თიშო, ზუგდიდის დიფშაყარათ 20-30 კოჩიქ დო ქეშეფხვადათ დო მუდგარენ ქიფჩუათ დო აქციაჯგურა მუდგარენ ქობღოლათ, 0-შე ქიდიბჭყათ, 0.1, 0.001 მუდგარენშე ქიდიბჭყათ, ქიგებდირთათ, ქიდიბრაგადუათ დო ევროკავშირიშ ინა რდას, გოკო-და ოფისიშ წოხოლე დო გოკო-და სამხარეოშ წოხოლე ვარა მერიაშ წოხოლე. აქციაშ ამბე რე, მუჭო განკორჩქინდეს მარგალეფი და 10 მარგალი განკორჩქინდუა, ათენა მუჭო მაქიმინეს, 10 მარგალი ქიგებდირთათ დო ინა ტრანსპარანტი, ინო თუ თეშ, ინა თუ ათენა ქობღოლათ ზუგდიდის ვარა ქართის. ათენა ეთე ქოკითხე თი კათასინ უჯგუნო, მიდგა ორწყექ სი აქტიურენა. ეთი, მა ხომ თქვა ვაირაგადუთ ხვალე, მა ათე ხალხის ხოლო ურაგადუქ, ათე ხალხი, ამარ დავით ბობოხია რე დო ბორის ქირია რე, ამარი ჭარუნა, მალხაზ ჯობავა რე, არძას, ჩქი ართო ვორეთ. ასე ინეფ ვარენა ლაივსინი, უშენ ინეფ მონაწილენა ჩქინ რაგადის, ტექნიკური ინა ვარე, ვარა კომენტარებით მონაწილენა დო ჩქი ოკო უპასუხათ, ხალხ ჭარუნსინ თის. კათა ჭარუნს თინა წეპკითხათ დო უპასუხათ, თეშ უმშო ხოლო ვეშილებე. 29 მესის ხომ იშაყარუ ხალხ, მუშენ ვართუნა თეს? 29 მესი, ინა, ეშე, გუათეთ რაგადი დო მოაზრუ ღანცი. ოდო ვარ, მუშენ ვართუნა მაგ, მუშენ ვაკითხუქ სი, მუშენ ვაკითხუქ თინებს, მუშენ ვართუნა ათე საი მუდგარენს? აი, 29 მესის გიშართეს თინებსო? ასე მა საერთოდ მიდგა ორთუნ თი 29 მესიშა. მუ ოკო მკითხე? მა, მაგალითო, თი მუშენ ვართუნა პროტესტი, მუშენ ვარე კეთებული? რე ორგანიზაცია სახალხო მოძრაობა სამეგრელო, 20 წანა. კითხენქ დო ვოკითხუქ ასე ხოლო, მუშენ ვარე? პატონ ზურაბ კვარაცხელია გეჭოფუ დო დომბლოკუნ, მა გლახა მუთუნ ვამკეთებ, ირიათო თიშ პოსტებს ინანდი, ვავრცელენდი დო ვაზიარენდი დო მუ ფქიმინი გლახა დო მუ ინენ, ასე ხოლო ვამიჩქ, ინა გორე გვერცა ამიკულიერ დო მუშენ ბლოკუნ, მუს ვორთუქ მა ეცალს, სამარგალოქ დო ზურაბ კვარაცხელიაქ მა ბლოკასინ? ათექ ხოლო ვაგმაგინ, მა ასე ხოლო ვამიჩქ თენა. ოდო მუთუნ პროტესტი ვარე კეთებული დო 2500 კოჩი რე თი ჯგუფის დო ენა მუშო გოკო? ეს სამარგალო, ამარ ინა ხოლო რე, სამარგალოშ ხმა ჯოხო, სამარგალოშ ვარ, სამეგრელოს ხმა ჯოხო, პატონ თენგო ჯგუშიაში, მარა ინა ავტომატით გეუდირთე ოკო, მარგალურ სიტყვა ქოთქუასინ დო ქორთულო მეურს რაგადი დო ინა ქართული დედაენა დო ინას გასხაპუანა დო მუ ოკო უწუე, მუ რე თენა? ინა, მარა ინებს უმოს შილებე მიმართულება შხვა უღუნა დო თიშენ ვაგარაგადე, ორთუნა მუდგარენს დო თინაშე ხოლო მადლობა, მარა სამეგრელოს ხმა ჯოხო ორგანიზაციასინ, ბოდიში, მარა იჩუე ოკო მარგალურო. Ну и бог с ним. Ну, Мария. ბოშეფ, გააგრძელით. Мария, так может. ჰო, მი რე ასე? ძმაკოჩ ვორექ და. იური, მური, მა დო სი დობსქიდითო? ვაჯვა, შიბი გათიშეს მუდგარენ დო კინ ჩართნა, აჯვა. მა მუთუ ვამქიმინ, პროსტა ართ წუთის მაუ ედგინა იგო. ამარე ასე ინებს ჰო ი ქუგოჯინათ. დავით ბობოხი, იურა ქართუებს ვაგორანსია. ნუ, ვაგორანს იურა ქართუებს, იურა პასუხის არზენს. ხო მიშა ათე გოგოხია ზარედან მუდა, ზედმეტ მუდა რე და გასე, გოგოხია უღ მუშ სივრცე ინტერნეტის. ბობოხია, ვარ, ბობოხია. ვარ, ასე ი კოჩი იჩიებ, ბატონი იურა, იჩიებ მუშ აზრის დო თქუანს, ჩქი მითინს ვაუკილანთ პის დო თქუას. მუშ აზრ თქუას, ჩქიმ აზრიშენ ვათქუას, მუშ აზრ თქუას, მუშ აზრ თქუას. ტაკის თქუას, თექ სო ოკონ თექ იჩუას, მა მუს ეკოფთხოს, აქ დენალი ვეგებმა. ნუ ვარ, მუშენ, ასე ინაშა, იურაშ პასუხიშ მეჩამალი ვამურთუ, მის მაფიფქრე, მუდგარენ მიშმარაგადანს დო, აბა თიშენ. მიშარაგადანქი მუდგარენშენ, მუდგარენ იჩიებუქი სი, დოჭარე ოკო მუდგარენ დო ქაძირე ოკო კათას უჯგუშ ვარიანტ, უჯგუშ წინადადება. მა ჩქიმ ნარაგადის მუს ეკოთხოს მიდა ართ დო მაჟია ხოლო. გასაგებ რე. ბატონ დავითი, ხომ ქირჩქილეთ დო თქვან წინადადებებ, ხოლო გიღუნა წინადადებებ და დოჭარით დო ჩქი აუცილებერო წებკითხენთ. ბატონი ჯიმ ბაძაგუა, გამარჯობათ. ირაკლი, გოკითხუნა, მუშენ ვამორთია იურა პატონქ, მუშენ ვამოზოჯუა 29 მესის, მარა მიჩქუნა თეშ პასუხ ჩქი დო მომიჩქ, იურა, უპასუხენქ და სი ქუპასუხი დო ვარდა მა ქოფთქუა, მუჭო სი ვაჩინებულენქ თე დღას დო თიშენ ვემერთ. ჯგუშიაქ, ბორის, ბოდიში, იურა, ართ წუთის, ბორის ქირია ჭარუნს, ჯგუშიაქ მარგალურო გიშართუა დო მარგალურო იჩუა თი 29 მესის. ჯიმალეფი, ართ მუდგარენს თქუანქ მა დო ქომჩქილით. იურა, აუცილებერო სქან სიტყვა. მორთ პატონ ჯგუშიაქ დო მუდგარენ იკითხ თექ, მარგალურო თქუნ, ენა მუთუნს ვანიშნენს. მა ასე ვეფჩიებუქ მა, ინა მარგალობა მა მითიშა ვედმაღინე დო ჩქიმ ინა ვარე, საქმე თენა. ინა მარგალი კოჩ რე, მარგალურო იჩიე მუდგარენ დო ალბათ უღ ჸოროფა ხოლო, მარა ჩქი იბჩიებუთ საქმეშე. მუს აკეთენს კოჩ მარგალურ საქმეშე. ჯგუშიაქ თი მარგალურო იჩუნ თიშ უკულ, თენ გოგ, ჟირ-სუმ დღაშ უკულ ბაღანებ დუშაყარუ ანაკლიას დო ქართული დედაენის ინა რბენეფის დო ბაღანებ იბირდეს დო სხაპუნდეს დო ჩვენი ენა ქართული ვა დო ათენა რე მარგალურ საქმეშ კეთება. თაშ გიშმურს, ვარო? თეშ ხოლო ინა ვორე. ასე ჩქი საქმეს მუჭო ვაკეთენთ, მუჟამსით ართ მარგალურო ქიდირაგადო, მაჟია მარგალურო ქომბირეს, მასმაქ მუდგარენ ქმომფერეს დო ათაშ ვარენო ჩქი ათეცალი არასერიოზული მიდგომათ ქმურებ საქმეშა და შედეგ ათეჯგუა რე, თიგუშენი რე თეჯგუა შედეგ მიღუნა ჩქი, ნამდა პრიმიტიული აზროვნება რე თენა, ასე მიდგარენ მუდგარენ ქოთქუ მარგალურო დო თენა, ესე იგი, თენა ვაბაღ. მედალი ოკო მეფჩათ ასე ჩქი მედასო. ჩქინ სიტუაციას ვაბაღ, მარა, ბატონი იურა, ართ სიტყვას ქოფთქუა. ასე რდუ ათე ართ-ჟირ დღაშ უკახალე, ირაკლი ხოლო ორდ ექ დო ინას, ჩხოროწყუს ირდუ, „სად, როდის, როგორ“, ეთი ლააფი რდუ დაფუძნებული დო ჩხოროწყუს იჸუ პირველი ღოლამირ თენა მარგალურო სკოლას, ახალგაზრდებშქას დო უნჩაშებშქას. ოდო ათენა რე, მასობრივ კულტურა ჯოხო თეს, ენა ართ დო ჟირ კოჩ ვარდ ექ. მუთ მთავარი, არძაშო უმოს მთავარ რენ, თექი რდ ჩქინ მარგალი ახალგაზრდობა. კინ იგივეს ვორთუთ ასე ჩქი, ასე ათე ვარიანტის იგივეს ვორთუთ ასე ჩქი, ათენა მიდგარენ დოჭარონს ეს, ასე საქმეს ვორთუთია, თქუანს უკუჭ. ჩქი ტრაგედია რე ნამდა მინა დინაფი მაფნა ჩქი ასე, ჩქი მუდგარენს ჩილათირ მუდას გიმურინუანა ირო, ხომ ქუვორთუთია საქმესია დო თქვა მუ გოკონანია, ამარ ვორთუთია ჩქი საქმეს დო თქვა ჩქი მოცილუთია, ათეშა მეურს თე ჩიება. ვარ, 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 იშა ვემურს, იურ, ასე კოტე ნაჭყებია, ვარ, მა ასე ეთი ხალხი ეს იჩიებ, ეთი ხალხი მიდგა, თინა სახელი ვამოგობ, თქვე მიდგა, მუდგარენი ეთნე ბიჩიებნა, უგუი, ნამდა მა ვოცილუქ თენებს, მუდას, მურთი ჯოხო. ვარ, იური, იური ღვინჯილია მითინს ვარცილ დო თენა წყურად მითინს ვარაგადე, იურა, ვარე გვალიოეში. ვარ, იჩიებნა დეზო, თიგუჩირე მა იბჩიებო, ასე მიდგარენ მუდგარენს ორთუ, წიგნი ჭარუნს, ლექსი ჭარუნს, იბირს, სხაპუნსინ, ეთ ვეგნასკიდუნ ნინა. ხო, ენა 100%. ოშიან რე, თაშ რე. ხო, ათიგურშენ ჩქი ასე რეანიმაციას რე მარგალურ ნინა, რეანიმაციას. ასე სხაპუა-ბირაშ დო მუდაშ დრო ვარე, საქმეშ კეთება რე, მურთი ჯოხო, ნინაშ სტატუს რე. სი ათენა სამუდამო ქენიჭარე სქან დუდ დო მარგალურ ნინა გინასკიდას, ათეს ოკო ნინაშ სტატუს. ათეშ უკულ ართ დღა რენო, წარმოტანაშე არ ჭარენო, მუდგარენი, ათენა ოკო მითხოვას კათაქ, ნინაშ სტატუს. უკულ შხვა დღალებს არძო მოგონთინა აკეთას, გვალ ჯგირ რე, არძო მუდგარენ გიფაჩუ დო საქმეს აკეთას, ხო, მარა მთავარ საკითხის ვარე. თუნით ვაჩვენთ ვიდეო ვიზიდავდეს. მთავარ საკითხის ვარე ართიანობა და საქმე ვეკეთინე მაგ. Закрой, Марина, сама, а я не могу. ბოდიშის ვორექ, ბოშებ, თქვან წკუმა დო არძო წკუმა, მუთუნ დიდებით ვიდეო კადრებ ვაჩმართინ. ბოდიში. ჩქი, ничего, რექ სვიაზის, კახა, დო რაგადე თქვი. ხო. აი, ჩქი საქმეშა გინიბლათ ოკო ასე აუცილებელო. ეთი ევროკავშირის წოხლე იურაქ თიმ დღას ზუგდიდის ქომოძირეს, სო, მუჭო ოკო ქიმინათი. მიბრაგადუათ, დავგეგმათ ირფელ, სერიოზულო ქემკუდირთათ ათე საკითხებს, ვარა ჩქი ათაშ მუთუნ ვამაქიმინენა ხვალე რაგად. ასე ანდა ადამიანქ იჩიებ, მარა ართ დო იგივეს იჩიებუნა დო ართ დო იგივეშ რაგადი ხოლო უკვე თეშ გიშმურს, ნამდა მუთუნ შედეგის ვერძენს. შედეგი აღვენუ ქმედებას. ქმედებაშა ჩქი ვეგნობრთითი და ხვალე, ხო, გასაგებია, რაგად საჭირო რე, რაგადიშ უმშო საქმე ვეკეთინე, მარა ჩქი აუცილებელო საქმე ხოლო ქედიბჭყათ ოკო. საქმე ეთინა ივაფ, ნამდა ჩქი ეთი ევროკავშირს წოხლე ქართის დო ზუგდიდის ართო ქოდიბჭყათი აქციებ. თეშ გარდა ჩქინ მხარდაჭერებ მიდგა რე, ასე მიდგა ხუჯის მიკინენა თე ამბეს, ითენებ აუცილებელო თაქ ოკო, ქეგებგათ მი რე, მუსხი რე, მუჭო ივაფუ დო თიშ მიხედვით თექ ართ დო ჟირ კოჩის ვამუწუას გერინაქ დო თექ თეშ ვეშართას, თითქოს და თენას მართალი ართ დო ჟირ კოჩ დო ათაქ სუმ დო ოთხ კოჩი ვთხულენთ ხვალე. პირიქით, ნამუთ შილებე მეტი ოკო ორდასი დო მეტ ადამიანს მეტის მურჩქილუანა. ათეშ გურშენ ჩქი აუცილებელო ქმედებაფშა გეგნორთათ ოკო. ჩქი ვამიღუნა, დრო ვამიღუნა უკვე, ჩქინ დრო ამოწურული, ეთი რაგადიშ დრო გეშეწურ უკვე, ქმედებაფშა გინორთათ ოკო თიშ გურშენ, ნამდა ჩქინ უკვე დღალებ კოროცხილი, დღალებ. უკვე ვეგშურს უკვე ქმედებებიშ უმშო მუთუნ. ირ დღას ჩქინ საკითხი უკახლე მეურს. ჩქინო დრო უკვე გლახათ ლააფენს. ხო დო ათეშ გურშენ ჩქი ქმედებებშა გინივლათ ოკო დო დღა აუცილებელო ხალხის უჩქუდას ოკო, ჩქი მუდროს ვაპირენთი აქციების დოჭყაფას დო ათე აქციებშო მუ შილებე მეტ კათა ოკო ორდასი ინფორმირებულ, მუჭო ქიმინუნთი თესი. ხო დო ამარ ასე ეთი ხალხი ხოლო პარალელურო მუდგარენებს ორთუ. ეთი დროს ვარდუო, იურაშა ქელურინუდესკო ეთი 20 წანას წოხლე, ათე სიტუაცია ამდღარშახ ათაშ კატასტროფულო ვემიშ თენა დო ამდღა არძაქ მირჩქილუას, მუშა რე საქმე. ხო დო ადამიან მუსით იჩიებუდუ 20 წანას წოხლე, თინა ამდღა კინ დუდშე რე დაჭყაფალ. თიშგურშენი ეთენა ჩქი ათეშმადი და გაუთვითცნობიერებელო, ვამოკო ასე შეგნებულო ორთუდეს თენეფიავა თეშ რაგად, უბრალოდ საქმე, საკითხი თეშ ვარჩქილედეს, მუჭო საჭირო რდუ თეშ, რომ თიშგურშენ მორთ ე სიტუაციაქ თაშ, ვარა ასე შეგნებულო აკეთეს თინავა, შილებე შეგნებულო შურო ვართუდეს. ათას ჩიხშა მიშებლით. ჩქი ასე აბსოლუტურ ჩიხის ორეთ, აბსოლუტურ გაუგებრობას ორეთ, მომავალს საერთოდ ვაორწყეთ, მუჭო ოკო იკეთინასი ათენა. მიხვდი, ეთი უცოდინრობა დო ეთი ადამიან, ნამუთ ათე საკითხის არძოშ უჯგუშო მსჯელენდუ, ეთი კოჩი გვერდშე გეგმუკინეს საერთოდ დო ჩქი ქიმინუნთია დო ათენეფიშ ნაქიმინა საქმე ამდღა ქოვორწყეთ ამარ, დინაფაშ კარს გეორეთი. ათე დინაფაშ კარს სოშახ ოკო გებდირთათ, სოშახ ვაბდინუთი თეშახიო, თუ მუჭო რე? ჩქი ევროპაშა მუჭო მოკონა მიშულა, მუდროს ჩქი საერთოდ ეთნოს გაუქმებულიე, ნინა გაუქმებულიე, იფრელს თირანა აბსოლუტურო, სოფელებ დო სახელებს თირანა, სოფელების სახელებს, მდინარეების სახელებს თირანა, იფრელს თირანა, ქორთულს გითმიოდვანა. მუშენ? 21 საუკუნეს მარგალურ ნინას თიშ უფლება ვაუღუდას ოკონო, ნამდა გეცოცხლას დო ორდას დო ფუნქციონირენდას? სო ვორეთ ჩქი? ის ხო ვაორეთ, მუ ჯოხო თის, ჯუნგლებს ხო ვავცხოვრენთ? ადამიანებ ვაორეთო? თე ადამიანებს არაადამიანურო მუშენ ოკო მოგწუდან? ღირსება ხო ქოარსებენს ოთე ქიანას, ღირსება. მუჭო შილებე ათენა? არძა მარგალს ოკო შეგნასი თინა, ნამდა ამდღა ღირსეული ცხოვრება დუდიშ უპატივცემლობაშ უმშო ვეგშურს. სი სკან დუს ვაქცენ, სკან ოჯახის ვაქცენ პატის, მუჭო ივაფუქ პატრიოტ? სკან ქიანაშ პატრიოტ მუჭო ოკო ორდე თიმწკუმა, მუდროს სკან ოჯახ ვაიორს, სკან უბან ვაიორს, სკან ნინა ვაიორს, სკან დიდა, სკან მუმა, სკან წინაპრებ მითინ ვაიორსი და მუჭო რექ ქორთუებიშ პატრიოტ, მუდროს სკან მუთუნ ვაიორსი, სკან დუდიშ პატივცემა ვაიღუ? ვარდა მუს მუღანს თენა ქორთუებს, მუ სიკეთეს მუღანს თენა ქორთუებს? კახა. ასე. მარგალო. ანტე, ბოდიშ, არწვის კომენტარებს ჭარუნა დო ჩქი რეაგირება ოკო მოვახდინათ დო კომენტარეფწკუმა დაკავშირებით ხოლო დო თეშ ხოლო მოკო ფთქუე, ასე მითინქ ხოლო ვათქუას, ხალხ ქიანაშ მუდგარენს ორთ, შურდოგურით ორთუ დო მითინქ ოკო ვაუდინუას თი ხალხის ხანდა, მუდგას თინეფ ორთუნან თი ხანდა. ენა ვარე თენა გასარჩევ დო გასაკრიტიკებელ, ქუდამჯერ, არძო ორთ, მარა აქ რე მთავარ დუდიშ აკოდვალა. ქოგამგიოთ აქ მუშა რენ, ვარა აქ მა ასე ვარენო მიდგარენს დუჭყე თაქ პრეტენზიეფ დო სი თაშ მუშენ ვარ დო სი თეშ მუშენ ვარ დო, ეშ ამბე აქ ვარე. აქ მა მილიონ მიზეზის დუგორუნქ ადამიანს მიმდომენ, მარა ეშა ვარე საქმე. აქ რე ართო დუდიშ აკოდვალა დო ხალხ მართალო ორთ, შურდოგურით ორთ. ემერ თი ბოშეფ ორთნა, შხვა ადამიანეფ ორთნა, ჩქი ქართის თეშ ხო ვაოხეთ, ბოი, თაქ მუდგარენს ვორთუთ დო. აქ რე ართ აზრიშა მოულა. მარა სი თენა რდი, სი თინა რდი, ათი რაღაც საერთოდ მა ვამიჩქ, მუ კოჩეფ ვორეთ ბოლო-ბოლო, იშ დიდა ვარდას, კინ თენა მაფ ორაგადე. გიღუნანო, ჯიმალეფ, პრეტენზია მითინს და გებდირთუთ ამარ ჟირ-სუმ კოჩ დო თქვან ოფისშა ქუმურთ დო ართო სამუდამოთ გუათუათ ათი ართიანწკუმა ათი კინკლაობა დო ინა. ანტე ენა ასე მა ჩქიმო გასაგებ ხოლო რე, დიდას გიფუჩუანქ. მა მუშმა დიდა აფუ ადამიანს გურ ჭყვადილინ, ვაშქიდუე ოკო თინა ადამიანს. მართალ რე, ზოგიერთ ადამიანს შურდოგურით, ასე ვამოკო სახელ გივოდვე დო ინა, მარა ვეშილებე რე ინა, რეპლიკეფიშ ჸოთამა ხოლო რა. მუთ რე სიმართლენ თის იბჩიებუქ. ენა არძოშო ქორდას, ბოი, ქოთ ჩქიმო, ქოთ იურაშო დო ქოთ ირკოშო გასაგონ, ბო. ვეშილებე კოჩიშ მიმართ რეპლიკაშ ჸოთამა. ათე პანტე, ათაქ, იურა, რენო, ირაკლი ჭარუნს, ინავა, მუშენ დომძახითია არძას, მიდგაქ მორთუა 29 მესისიან, მუჭო რე თინა პუტინიშ ორდენოსანია. მა ასე, იურა მუშის ქოთქუანს ალბათ, მარა ვაბკოროცხუნთ ჩქი არძას. კოც ქუმოხვადუ გურს, გიორგინ, გექელაჭუ. ათიჯგუა მუდგარენ ოკო ვაუწუე კოც, ვაშქიდუე ოკო. ხო, გასაგებ რე. ასე მა ჩქიმს ქოფთქუანქ, შხვაშ მანგივრო ვამარაგადე დო მოკლედ ქოფთქუათ არძაქ თეშინათ. მა ვაბკოროცხ, მაგალითო, 29 მესის თექ არძა პუტინიშ ორდენოსან რდუნ. თექ რდუ გულწრფელი კათა, ნამდგას ნამდვილო ოკოდ დო ასე ხალხი არძას შხვადოშხვანერო არჩქილე დო შხვადოშხვანერო უჩქ. ათეშ გუშენ ჩქი ვამათხუენა არძაშე ართნერო. თექ რდ გულწრფელი, ნამდვილ მარგალ კათა, ნამდგას ჯერუდუნ. ქო, ასე თეცალეფ ხოლო რდ დო თიცალეფ ხოლო რდ, მარა ჩქი ასე ინა ვაგმატინენა через сито არძა. არძას მუჭო შეილებნან თეშ ბღოლათ, მუჭო შემლება თეშ ბღოლათ საქმე დო უკულ. მაჟია საკითხის ირაკლი ჭარუნდუ, იურა, ათენა მოკო სი ქუპასუხე ათე საკითხისინ. აქციას კოჩ ჭარუნსინ ოკო უპასუხას, გიორგ, აბა ეშ ხო ვარენა. პასუხე. ათაქ რე ჭარ, ირაკ ჭარუნს აქციას „გზა ევროპისაკენ“, თინა მუდგარენ აქცია ჸოფე ამდღა. აქცია „გზა ევროპისაკენ“ მუშენ ვეგშართით. მა სუმ კოჩით დო მარგალურ ბანერით თექ გივორდი. იურა, ხო თქვი მუდონია თე საკითხში, ამდღა ჸოფე მუდგარენ აქცია, მა ვამიჩქ, ეს შემოთულ, მარა თქვა გაჩქენო? ვარ, მინა ხოლე აქციაშა არძო გიშმურს, მუშ მუდა, მის სო ოკონ თეურე ურს აქციაშა, გოკონ ურს. მუშენ ვეიშართითია, თის იჩიებ, მუშენ ვეიშართითია, თის იჩიებ ირაკ. ხომ ქუწუათ ოკო პასუხი. მა მინაშა ტაშ ვემაგინე მიდგარენეფშა. მა გიშურქი, მიჩქდას ოკო სო მეული დო მუშა მეული დო. ხო, გასაგებ რე, მარა მუშ ორდენოსანეფ, პუტინიშ ორდენოსანეფ ინა ვარე, მიდგა მერთ მუდგარენი, იშ ამბე ვარია. ათენა რე ორგანიზაცია, ასე ამდღა მუ რე თი ჯოხო, 2013 წანას დიჭყეს 29 მესიშ კეთება დო მა ენეფშა ვორექ მეულირ 2005 წანას, 7-8 წანაშ წოხოლე. იჭყანდეს ეშინ თინწკუმა დო თექიან ართ კოჩი რდუ, უნჩაშ კოჩი რდუ. უშიშროებაშ პოლკოვნიკ, მოადგილე რდუ პოლიციაშ მაიორ. ენა ინწკუმა ვარჩქოთ, ენა ვეძირე ათნა წესიერო, ათნა. ნუ მუ რე უკული, ასე უშიშროებას მუშენდუ დო ჯგირ, გასაგებ რე. მუ რე უკული, მაგალითო, ათეცალი მუდა ვართ ინწკუმა, მარა 2005 წანას დიბჭყი მა ათე ნინაშ სტატუსიშ ამბე. ასე ათე იჩიებუთ, მარგალურ ნინაშ სტატუსია, ვარ რეგიონალურ ნინაშ სტატუსი, ათე მუდა, ტერმინ დო ათე წინადადება მა ბჭარი დო ედემ იზორია დო კოტე შეროზია რდუ დო ეთექ ათნა შევათანხმით ათე ფორმულირება თინწკუმა დო 2007 წანას ვაკეთით პირველი აქცია, 13 კოჩ ვორდით ჩქი. ოპოზიციაქ მორთ ზუგიდშა 2007 წანას დო ეთექ პირველი აქცია ვაკეთით ჩქი 13 კოჩით ათე წინ მუდათ, ლოზუნგით, რეგიონალურ ნინაშ სტატუსიშ მუდათ. ხო. ოდო ათე ორგანიზაცია, მუდა, ვარე კვარაცხელია ათე ორგანიზაციაში, ალექსანდრე ჭაჭია დამფუძნებელი დო ირფელი, კვარაცხელია და კოორდინატორი. ათენეფი გეგნორთეს მელე გალიშა დო შეხვადეს თექ მიდას, მურთიჯოხო, ნუგზარ სალაყაიას დო თიშ უკულ თი კოჩი ჭარუნს თეს, ნამდა ათი ჩქინწკუმა მიბრაგადეთია ჩქია დო ათეშ უკულიავა დიბჭყითიავა მარგალურ ნინაშ დღა 29 მესის. ენა ართ საკითხი, მარა მაჟია საკითხი, ასე მთავარ საკითხი მუ რე თაქ ასე. პუტინიშ ორდენოსანობაშენ იბჩიებუქ მა და, ათე ორგანიზაციაშ ხელმძღვანელი რე ალექსანდრე ჭაჭია დო პუტინიშ ბრძანებას ენოჭარ კონკრეტულო: ალექსანდრე ჭაჭიას, სახალხო მოძრაობა სამეგრელოშ დამფუძნებელს ვარძენთ ღირსების ორდენს. ხო, მარა, იურა, ართი, პატონი იურა, ართი. ასე ქომათათვის მა ასე სი, მა მუდა მოკო, ასე ჩქი თქმა ხალხის ქოპკითხათ, ჩქინ ხალხის, არძოს ქოპკითხათ, ჩქინ მოსახლეობას, ათენა მისაღებ ქორენო, ათე ორგანიზაცია, მარგალურო საქვარუა საერთოდ. ართ სიტყვას ქობთქუა, გვერდ სიტყვას. მაგალითო, მა ვორდიკო თექ ზუგდიდისინ, მა მიბში თი აქციაშა დო ჩქიმ სიტყვას ფთქუანდი იშენ. მა მიბში დო ეთი ევროპა, გზა ევროპისკენ იჩიებუ ირაკლი. შხვარი ასე, შხვარი ვეგნიხა ასე ევროპაში მუშენ ვეგნომიხშვადო? მუშენ გინომიხშვადო? მა იბჩიებუქ, ქიმიბში დო თქუან ჩქიმ სიტყვას. თქვან ბოშეფ ქუმოძირით, თქვათა გერეთ სქვამასინ, ქუმოძირით თქვან აქციეფი. მუდაშ ამბეს გორექ დო ჭაჭიაშ ამბეს, სი შხვა ამბეს იჩიებუ. ჭაჭიას მა შურო ვებჩე, მი რე ჭაჭია, გასაგები რე, მარა ეგე თი ოშ ორგანიზაცია გასაგებ, მუნერო რე, მარა მუნერო რე გასაგებ? აი, ინწკუმა ქოირაგადუ, ხოლო გაგრძელებას ქირაგადუ. არძო, საქორთუოშ სახელმწიფოშ მოხსენება იჭარუ, საერთოდ რე ორგანიზაციები, ნამუთ ჭარუნა მოხსენებას საფრთხეების, დინახალე მუ საფრთხეები არსებენს სახელმწიფოს. ეთექ ირდიხას რე შინელ სახალხო მოძრაობა სამეგრელო. ახლა ალექსანდრე ჭაჭია, საქართველო და მსოფლიო რე გაზეთი, ათე გაზეთიშ მუდათ, ხელმძღვანელობათ, ათე გაზეთ ილორიშ ხელმძღვანელი ეკა ნასყიდაშვილიქ ატარ, მუდა, მურთიჯოხო, პუტინიშ ფონდიშ დაფინანსებათ ღონისძიება ქართის. ოდო ბრელ მუდგარენეფ რე თე, მუდა რე, გაზეთ საქართველო და მსოფლიო, უკულ ისტორიული მემკვიდრეობა დო საქინფორმი, დო ათენა რე თე ჯგუფი, ნამუთ არძო მოხსენებას რე ჭარილი მუჭო სახელმწიფოს საფრთხე. ასე თქვა საქმეშ კეთება მოკონანია იჩიებუქ დო საფრთხეს ვარნო თქვა ვამუდანთი? და თინწკუმა სახელმწიფოს უღუ ორაგადე არძოშა, ევროპელებს ურაგად, ნამდა მარგალურ თემატიკას ამარენია ალექსანდრე ჭაჭია, მუჭო დურაგადუათია ჩქი, ბოი, ჭაჭიას, ბოი, დო მარგალურ საქმე მუჭო ვაკეთათია ჭაჭიაწკმა, მუჟამ ჭაჭია რე პუტინიშ ორდენოსან რე ოფიციალურო? მა მუდას ხო ვაირაგადუქ, მუდგარენ ჩქიმ პირად მუდგარენ, ბოი, მუდას. ქო, მარა ჩქი შევქმნათ ანწ დე და თეცალი მოძრაობა ჩქი იბჩიებუთ, მა მიდგარენს ვაბლანძღო, კოჩ მუშ შურდოგურით მეურსინ. მა იბჩიებუქ, ნამდა ათე კონკრეტულ ორგანიზაციაშ ხელმძღვანელობა რე ათეჯგუა დო ათეჯგუა ორგანიზაცია საერთოდ ოკო ვარდას თაქ სამარგალოს, საერთოდ. ქო, მარა ვამაღოლენა თეშა ჩქი მუთუნ დო მუ ოკო ბღოლუათ ასე ჩქი? ვამაღოლენა და, თქუე ოკო, ნამდა ათე ორგანიზაცია ეიწანარე დო განადგურებული აბ ათე თემატიკა, საერთოდ აბ განადგურებული დო ათე შედეგ. ჩქი ვებჩიებუთ, ჩქი ოცნებაში მუთუნს ვებჩიებუთ, სამეგრელოში მუთუნს ვებჩიებუთ, ართიან მუშა ებჩუათ, ართიან. მარა, თქუათ, მუშენ ვებჩიებუთ, პატონი იურა? მუშენ ასე შეცდომებს სო მიბღუნა ჩქი მთლიანობას. სწორედ ჩქინ შეცდომებ, ჩქინ შეცდომებ, საერთო ჯამს მარგალურ შეცდომას სწორედშე მოურს. მუშენ რე თენა დო ათე პრობლემა ამდღა მიღუნა, ათე უკახალე ვემკიჯინენ-და, წოხოლე ვაგალინე. მა დუდშე დიბჭყი ჩიება ამდღა, ათენა ვთქვი მა, ნამდა წოხოლე ვამალინენა, ონდო უკახალე ვემკიჯინეთი დო ათაქ ასე ჩქი აჯაფსანდალიშ შაყარუათ საქმე ვეკეთებე. ხაჩქუნა ლაიტის თიგურშენ, ნამდა მეტო ლაიტი ვერდუ, ვარა ლაიტწკუმა ართო ოდიარე ქირდუდას, ქინძი, მაკინდოლი დო მუდა, ხოლო კინტირი, პამიდორი თასედას, იფრელი ართო დო იფრელი ართო, ართო ვორდათ, ჯიმალურო ვორდათინ საქმე, ათე საქმე კონკრეტული იურა, თქვან წინადადება, თქვან წინადადება. წინადადება რე, ნამდა საფრთხე ოკო გეთვალისწინე, სოვრე მოურს თე საფრთხე. მუშენ რე თე პრობლემა ამდღანერ დღაშახ? ალი ქორე საქმეშ მაკეთებელები და საქმე მუშენ ვარე კეთებული? თეს მა ვამთხვალიტკო, შურო ვარ თეშ მორაგადე მითინ, ბოი. ჯგირი, მარა უკული იტოგო მუ? უკული მუ, ბოლო ბოლო? იურა. ბოლო მუდა. ვარ, პანტე, პანტე, ეში გაჩენდა თავარს იჩიებ. იურა, ქოთქვი, პაჟალუსტა, ქოთქვი, მუშენდა ორაგადე რე თენა სკან. ორაგადე საკითხი რე. ჩქი ვარენო პოლიტიკურ საკითხიშა, პოლიტიკურ საკითხ ვარენია ნინაშ ამბე. პოლიტიკურ საკითხი რე ნინაშ ამბე, მუშენდა სახელმწიფო ენობრივ პოლიტიკას განსაზღვრავს პარლამენტი. პოლიტიკურ საკითხი რე თენა. საქართველო დღას ვაურს ურთიერთობაშა ორგანიზაციაში თქმა, ნამუთ რე რუსებსთქმა შეკრული. გამორიცხული რე თენა დო ათენა რე თაქ ენოდვალირი ათაქ, დო რუს მუშენ რე სამარგალოშა ენულირინ, თის მუშენ ვაკითხულენ გოითქვა? სამარგალოს მუშენ მინოხე რუსულ ათე FSB-შ აგენტურა რე თენა. გამარჯობა, დარასელია, დარასელია. ჰო, ჰო. აგდე, ბატონი იურა. სამარგალოს მუშენ რე მაგ რუს აქ ენულირ და, ათენა კონფლიქტწკუმა რე დაკავშირებული. აფხაზეთშე მარგალეფი რე გინორალი. მარგალეფი რე გინორალი დო მარგალეფი გაქორთუეს დო ათა ჩქი მემკვიდრეობაშ უფლება მუოდინეთ მელენ სამარგალოშენ. იშო ენაულარო, ჩქი მუდა ვამღუნა იურიდიული საფუძველი. ჩქი ქორთუეფი ვორეთ, ქორთუეფი, ქართველურეფი ვორეთ დო ჩქი კოლხობა დინაფილი მაფნა დო ათენა, ათეშო მუშენს უშიშროება. სი რე გირაგადუთ მა, ნამდა ამდღა ნინაშ სტატუსიშ ამბეშენ ვემურჩიება დო ათენა ვარე კეთებული, ათენა რე სახელმწიფოში პოლიტიკა დო ათე სახელმწიფოში პოლიტიკა ხვალე პარტია ვარე, უშიშროება რე, პოლიცია რე, პროკურატურა რე, შხვადოშხვა მუდეფი რე, ფარაში მუდეფი რე, მუდგარენეფი რე, ინტერესეფი რე თაქ დო ათეშო მუშენს სახელმწიფოში უშიშროება, ნამდა ათექ ვეუას კეთებული. ათეშე ხო მოთანხმუთ, ხო? ხო. ათიგურშენ ჩქი ვარენო ათე საფრთხე ვეგნოჯინით, ვეგნოკოროცხით, უკახალე ვემკიბჯინით, გალე უკახალე, ხასიას მუამბე რე, ინა მი რე, ინა მუ რე და ჩქი ათენა ვამაკეთებენა, მა იბჩიებუქ ეს დო ათენა თიგურშენო ვარე კეთებული. ჩქი მიდამღეს 1937 წანას პოლიტიკურ სტატუსი. ათე სტატუსი ჩქი მიდამღეს რუსებქ. კონკრეტულო მიდამღეს რუსებქ ათენა. გეთუ, უკულ ათეში იჭყაფუ იფრელ დანარჩენ. ასე პრორუსული პარტია ვარე, ე ბოშა, აქ ჩქი მტერწკუმა მიღუნა საქმე, მტერწკუმა მიღუნა საქმე დო მიდგა მტერწკუმა ქორე ურთიერთობას და, თენა მარგალურ საქმეს ვამორგუნა ჩქი. ჩქი ვაუძახუთ ინეფს მარგალურ საქმეს. ვა, ჩქი ვაუძახუთ, მარა ჩქი მითინ ვამოკონა მუთუნ ვოწყინუათ, მითინ მუდა არძო ჯგირი გიშართუ დო მა გლახა გიშართი ბოლოს. ვარ, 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 ასე ვარე, პატონი იურა, ვარე თაშ. მითი, მა თაშ ვაკოროცხუ, მაგალითო. მა ვფიქრე, პანტე ხოლო თაშ ვაკოროცხუნს დო ბრელი ხალხი, ნამდგა მიჯინან თინეფ ხოლო თაშ, ხო, თეცალეფ ხოლო რე თაშ. ასე ჩქი ეთი აქცია რდუ ევროპისკენია, ვა, ევროპისკენ ენებ უჩქინეთ მეულია, ბოშ. ევროპაწკმა მა, მენა ნაციონალებწკმა ვილმარნეთ ეგ მურთი ჯოხო. თინა, ნაციონალები შეგუროთინა. ნაციონალი რდუო, მიდგა რდუო, ვაუ ნიშნულობა, თენა ვარე. ჩქი ვაორეთ თი მუდას, მურთი ჯოხო, ოცნებას ვაკო მუდა ნინა მაგი, ნინა ის ვანიშნე, ნაციონალებს ვაკო, ბოშ. ბატონი იურა, მუშენ ვეგმიბრინეთ ტრიბუნა? ემერ, იურა. ვარე თენა, ჩქი ასე მუდაშა ვორეთ, კამპანიაშა დაპატიჟებული ვაორეთ თეშ დო მუდა მოკონა ვარე, ინა, თანადობა თე. ინართ საჯარო დო თექ ინა გიშართ, ედემ იზორიაქ, პატონ ედემ იზორიაქ გიშართ დო მარგალურო იჩიებუდ თექ მარგალეფიშ წოხოლე. მითინს ვაუთქუალუ მარგალურო. თექ იურა ღვინჯილიას გიშულებუდუკო, გიორგი შანავას გიშულებუდუკო, გიორგი გალდავას გიშულებუდუკო დო ხოლო ართ სუმ-ოთხ კოჩის მარგალურონ, შხვანერი. ხვალე ართ თინა გიშმურს, 82 წანერი კოჩი. ახალგაზრდა მითინ ჩქი გიშულას, ჩქი ათენა მუოტუათ ოკო, ჩილათირ მუდებ, განწყობებიშ, ილუზიურ სამყაროშ აკონწყუალა. გიშართ ედემ იზორია, ინა გიშართუ, ინა ლექს ქოთქუ, ინა ვარი, ჩქი მოკონა კონკრეტულო ნინაშ სტატუს. ათე ნინაშ სტატუს ოკო ქენაჭარას არძო პოლიტიკურ პარტიაქ მუშ პროგრამას, ოკო ქენაჭარას ოფიციალურო რეგიონალური ნინაშ სტატუსი. არავითარი ქართველური ნინა ვარსებენს ბუნებას იურიდიულო. ასე ჩქი ონერზებელი მაუანი, ათეჯგუა ნინა ვარსებენს მსოფლიოს, ქართველური ენა. ასე ჯიმალურო ართ მუდგარენს ქოიწინთ, გაწყვეტინენ საუბარს დო ამარ ირაკლის ოკო მიშულა დო ჩუართათ თე ადამიანი. ვოცადუქ, პანტე, ვოცადუქ ჩართებას, მარა ინა ვარე აქტივირებული, გეჭარუ, ქიგუძინია ირაკლი, მარა იშენდა თი ადამიანს მა მიჩქუნ თეშ, ჯიმა, ქიანაშ მადიდა მარდ უღუ დო ქიანაშ მადიდა საქმეს ორთუ დო ასე მა გუნჭირანს, სი ჩუგართებდა, სი ჩართი. მა ვაჩმართებე, სქანურე მა მუჭო ჩუა. ამარი, ხოლო ართშა ინანქ, მუჭო გიშმულ დო ირაკლიშ ინა, ირაკლი დო სპარტაკ სახოკიას აფუ მოჯღონილი, ჟირ კოჩის აფუ მოჯღონილი ინა დო არძოშ აზრი მოინტერესუნა. ჯგირი, მა გიშებლენქ იშო დო ქიგუძინით ირაკლი დო მა ქურჩქილექ დო უკული მიშებლენქ. იო, მოიცა, მანჩო, სი ვეგშართა, მა გიშებლენქ იშენ, ვიდეო ვაჩმართინ, მა გიშებლენქ, მა იშენ გირჩქილეთ. არძო ოკო თქუას მუშ აზრი, არძო, აბსოლუტურო, მიდგა რე თე ამბეს. ხო, ხო, ათენა რე ჩქინ ართობა, ათენა. ასე ქებეცადებუქ. ირაკლი, დუდშე ქო გორჩქინდუ. გორჩქინდუ ასე ი და გეძინა. გომორძგუა, მარგალეფ. გომორძგუა, ირაკლი. გომორძგუა, გია, პანტე. იურა პატონ, თქვან გომორძგუა. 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 მუ თი ინაშე თქვან გომოწონს, ირაკლი. ასე იურა პატონქ თქუ სიტყვა: ნაციონალეფს თქვა მუ გიმორინუანდუა. მა შურო ვეგმოხანთ გურს, ვართ ნაციონალეფ დო ვართ ოცნება. ნამთინიშ მომხრე ვავორექ თენეფიშ, მარა ასე ჭუმანი ოცნებაშ მუთუნ აქციაქ იჸუას, ხალხიშ შაყარუაქ იჸუასინ, გვერდის ველულუანქ. თექ ხოლო გეგშულ ჩქინ მარგალურ ბანერით, ჩქინ მოთხოვნა. სოდე საერთოდ კათაშ შაყარუა ინ, ირდიხას ვეცადებუქ, დუდი გემშებღე დო ჩქინ ორაგადე მარგალურიშ ქოფთქუე. მა ვამიჩქ ასე და ჩქი ქიდიჭყით აქ ჩიება დო ექ ნაციონალ გერე, ექ იოღოველ გერე, ექ მორწმუნე, ექ ურწმუნო, აშ საქვარ ვეგშურს. თიცალ ფუფუნება ვამიღუნა ჩქი ამდღა, გია, და გეგშებგორათ ნაცი, ქოცი დო პრორუსული დო პროამერიკული. მარგალ კოჩ რენო, მარგალურ ნინაშ გინოტება ოკონო, არძაქ ართო ოკო აკიბგუმონჯათ დო ეთი შხვა საკითხეფი შხვა ინას იბჩუათ. ოდო, ათე იდეაშ დინახალე ირ კოჩქ ართო ოკო გებდირთა, თეშ მეტი ვახვარ მუთუნ. ირაკლი, ირაკლი, ბოდიშ, ართ წუთს, გიორგ, ართი ადამიან ხოლო ოკოდ მიშულა დო გენშეონ, მა გენშულ დო ართის ფთქუანქ, მითინს ოკო ვაუდინდას ხანდაქ, ნამუთ ადამიან ასე შურ დო გურით ფთქუანქ, ირაკლიქ ირდიხაშა მერთ, ირდიხაშა, სოდგა შილებე გურშა ხოლო ვეგიოხანდუდ, მარა მერთ. ენა მუშ საქმეს ორთუ თე ადამიანი დო არძოქ მოკო ქოთქუას მუშ სიტყვა დო მა გიშებლენქ დო ეთი ადამიან ხოლო გენშიონ დო ბოდიში და ადამიან ნამუ, ქომიწი, მა ვაორწყექ, მიშე იჩიებუ? ოკოდ მინას ქიმი სპარტაკ სახოკია. ხო, სპარტაკ სახოკიას, ხომ ხო? ჯგირი, ხო. ქარწყექო, თენა ოთხ კოჩიშ მეტის ვენოჭოფუე თე ინა ვიდეო ლაივი. ხუთ კოჩი გორდას. ოთხი, ოთხი. მახუთას ვამარძენს, ხვალე ოთხ კოჩის ირზენს. ასე ქიმეფჩი დო ასე გორჩქინდას ოკო, სპარტაკ დიო ვაოფე ჩქინწკუმა. ბატონ სპარტაკ ვაოფე დიო ჩქინწკუმა ლაივს. ეში, ირაკლი, ირაკლი, ასე სი ქოთქვი სიტყვა, ართ ინა მოკო აწუნუენ. ჩქი ათაშ ოკო იბჩუათ არძაქ ართიანწკუმა. მუთუნ ინა ვარდას ოკო, გაუცხოება ვარდას ოკო, ენა თეცალი რე, ენა ჭაშფერი რე, ინა ქო ასე, პუტინიშ კოჩი, ასე იურას მა ართ მუდგარენშე ვოთანხმუქ. ასე პუტინი დო გვალო ორდენოსანი დო თექ თინეფწკუმა დაკავშირებული ხალხი დო ნამდგა პროტესტიშ ინა ვაუღუ ისტორიან, ენაშე მა მუთუ ვამარაგადე, მუშენდა ირაკლი გვალო ეშ ხოლო ვარე, წინა მართალია ქუღუნა თიქ ხალხის კავშირი და თენა ხოლო მუდგარენს ნიშნენს, ჩქი ინას ხო ვაუცხოვრენთ კოსმოსის დო ასე ირფელი აქციაშა მეულა-მოულაშე მა ხოლო გოთანხმუქ. ეთი პატონი ედემი გიშართუ, მა ქიმეფხვადი, მუშენ იჩიებუდუნ, ეთი გიშართუ სიტყვათ თი დღას ალბათ, მარა უკახალე რდუ. თექი რდუ გიშაულა. თექ სი ხოლო გაფუდუ გიშაულარი დო მა ხოლო მაფუდუ გიშაულარი დო იურას ხოლო აფუდუ გიშაულარი დო არძო, ინაქ, მიდგარენქ ლექსი თქუას, ბოშ, შოთა წურწუმიაქ დო თენგო ჯგუშიაქ დო ჩქი თქუათ ჩქინ ორაგადე. მოკოდ, მარა გიშულა მოკოდ, მარა სიტუაცია ქო იცალ, ვეგშმართინედუნ ეცალ პომპის ვორდ, უპეფი დო მუ მიჩქუ, ართი პუტინიშ საქმეს ორთუნია, ევროპაშ აქციას გივორექ დო სი ვა და პუტინ მუ რენია, თე პლაკატი დო მუ მიჩქუ. Короче, განწყობას ვავორდი დო სიტყვა მარაგადე დო ხოლო ვავორდი. ირაკლი, სი იმუნიტეტი გიღუდას ოკო თეცალეფშა. იმუნიტეტი. იმუნიტეტი ადვილო რაგად რე. გია, ადვილო რაგად რე, ენა ავრე მიდგარენ ხომ ინას მიძახ, ავრე ევროპას იძახუდეს დო ეთი გვალო აქტივისტ ევროპელებს, მუ ჯოხონია, ბანერი მუკობუნეთ, ხო, რინა მარგალურ ნინას დო სიცოცხლის უფლება მეგრულ ენას დო ენა, მუ ჯოხონია, ბანერი დო მა მუშ ევროპა გოკონა, ბოშ, ათე ბანერშა სეპარატიზმში ჩაგვეთვლებაო. მუ ჯოხო, თინეფწკუმა ჩხუპი, ავრე ჩხუპი, ევრე ჩხუპი დო თიშ რაგად მოკო, ასე ჩქიმ ხასლა ჩქი თექ სუმ ვავორდითკო დო ართ 20 კოჩ ვორდითკონ, მითინ ვაგაბედუდ დო ქო სიტყვათ გიშმართინე დო ოჩხუპებელ ხოლო ვამაიდუ. ათენა. ეთი სუმ ჩქი ერთალო გივორდით, სუმ კაკალიან, ეთი გურშენ გამბედეს ტესტი. ათეშ რაგად მოკო, აკოს გუმონჯილი ვავორეთინ, თიშენ მიბედუნა ტესტის. ეთიშ რაგად მოკო. ირაკლი, ართ სიტყვას გიწინქ დო უკულ შხვა ხოლო ქოთქუანს. სი მუჭო ფიქრენქ, მა ვამჩქუნო, სი თექ გორაფა დო ინა რდო, ართ ამბე დო სიჭათინა ვამჩქუნ გიჩქუნო? ჩქი არძას მაფუნა ინა მიკულირი. იურაშა ხოლო ვარე ინა ორაგადე, უჩქის დო თიცალ მიდგომა მიჩქუნა ჩქი, მუ ძნელი რე თინა დო მა ხოლო მიღუდ თიცალ დრო, გვალო სასწაული ართ ამბე რდუნ ფერი დო მარჩქილე მა გვალო ჯგირო, სი მუს იჩიებუქინ. ოღონდ ათე ზუგდიდ ცენტრის გიწინს მარგალ კოჩის ათენასინ, თინას ვამნაფილე ოკო დო ვაუწუე ოკო ორაგადე არაცენზურულონ თეშ. მარა მუს ღოლა, ერთეულეფი ვორეთ. იშა ორაგადე ხოლო იჸუ რაგადებული დო სწორიე. როგორც გამოჩნდა, ეგრევე გაქრა ის კაცი, მარა მუშ გოკო ხასიან წამიჸონეს დო იურა, პატონ იურა, ართ მუდგარენს გიწინქ, ამარ რე პატონ ირაკლი, ხომ? ირაკლიქ, ართ დროს რდუ სიტუაცია მიღუდეს ჩქი, დაჟე სეპარატისტ ხოლო დომძახ, მარა მა გურშა ვალამინუ, ამარ ქიფჩიებუთ დო ვორეთ ნარმალნა, ირფელ მიკმურს, არძა ჩირთუ, მა ხოლო ფჩირთუქ დო მუდგარე, მუს ღოლა ასე დო საქმეს ვორთუთ არძა სახალხო საქმეს, პირადის ვაორთუთ დო ჩქი ოკო ალუდირთათ არძას, მიდგას ასე ბწანა დო ბჯერა ართიანიშ დო ვაბწანა დო ვაბჯერა და ისქუმა იბდათ არძა ჩქინ შარათ დო გერთო, ათენა რე. ბატონ იურა, ქოთქვით თქვა ხო ე თქვან სიტყვა, ვარა ხვალე ჩქი ვამოკონა იბჩუათი. ჰო, აქცია, მა დუდშე ფთქვი ნამდა არძოს უღუ მუშ უფლება, სო ოკონ, ნამ ოკონ თი აქციას გიშართას, მუ ოკონ თი აკეთას, ენაშენ ვარე ჩიება, უფრალოთ მა ვიჩიებუქ ნამდა ნაციონალეფ კონკრეტულო ათაქიან ზუგდიდიშ, მუთ ქორეთი მუდეფინ, მა არძო სეპარატისტის მიძახ მუდათ დო ენა მიჩქუნა. ჰო დო ჩქიმ ასე თექ გიშულა ვეშურს დო თიგურშენ მა თენეფწკუმა დღას ვეგებდირთუქ სოთინ, მუდა, გოკონდა ევროპაშა იდან დო გოკონდა მუდაშა ფურინან, კოსმოსშა. 20 კოჩ ქალაიდირთუ, გედირთუ, იურა. ვარ, 20 კოჩწკუმა ჩქი ოკო ვაკეთათ ჩქინ აქციეფი, ვარე თენა შხვაშ აქციეფი, თინეფი მეულა უჩქინოთ, მაგ არძო თენეფი, არძო პოლიტიკურ პარტია მუთ ქორე საქართველოსინ, არძო თენეფი მეულა უმარგალე საქართველოთ, მეულა ევროპაშა, უჩქინეთ მეულა თენეფი. ხო. და თიგურშენ თქუ, ირაკლი მუდავა, სეპარატისტ მუდგარენიავა, ქუდომჭყესია თექიავა. ეთინა, თეშ რენა თენეფ გამუდებული, გამხეცებული ნამდა გაუცხოებული რენა თენეფ, ათენა მუდაუღუნა თენეფს, ვასაჭირნა თენეფს, თე მარგალურ პრობლემა რე თენეფს მუდგარენ რე თენა. ათი გურშენ რე ჩქი მაფუნა ცალკე აქციეფ ოკეთებელ დო პოლიტიკოსეფშა ორაგადე ნამდა ათე თქვან წესდებას ვენაჭარან დო ათე პროგრამას ნამდა რეგიონალურ ნინაშ სტატუს დო ქარტიაშ რატიფიკაცია, ათე ჟირ პუნქტი ვენაჭარან, ათი პარტიას მუთუნ საქმე ვაუღუ სამარგალოს. ქო, ქო, თაშ რე. ანწი თავრეშე დიჭყა ჩქი ასე, მუშო მოგონა, იმწკუმა მიდას მუფერუა თაქ, გახარიას, სააკაშვილის, ივანიშვილის, თინა, ვაუფერუათ, ვაუფერუათ მითინს. ეშე მუთუ მათქუა, ინაშე მუთუ მათქუა, ინა მუთუ მათქუა დო მუჭო ვათქუა, ბოი. ვარ, ასე პუტინიშ ხაირშე ფთქუათ ოკო დო ქოფთქვით, თქუათ, ენაშე პადდერჟკა გიო. პუტინიშ ხაიხი კოჩი ვარდე ოკო ასე, მუდა, დოცხორო მესიშა, სო მეურს? მეურს კოჩი მარგალურ ნინაშ დღარე, მუჩქდო მეურს, მარა სო მეურს, ხო, მეზმა გააზრება ვარე, მარა ათენა ოკო რდას, ბოშ, თენა. ათენაშე იჭყაფუ, თე ათეშ გურშენ რე, თე ვეკეთინუ, ათენა ათეშ გურშენ რე და ოშნერ ძალეფი, ოშნერ ძალეფი მინოხე თე, მუდა, სისტემას დო ათაქ მა მუდა მისოფუან და ზუგდიდიშ, მურთი ჯოხო თის, კონტრდაზვერვა დო ათენა მუდას შამაფ ნარაგად, თიმწკუმა, მურთი ჯოხო, ჟირ ანთას ვით წანას ოპოზიციურ გაზეთი რდუ, მუ ჯოხო თის, კვირის პალიტრაშ ჟურნალისტია, თენა ვათქვის სოთინ. ნანა ფაჟავა რდუ, მაესტროშ ჟურნალისტი, თენა ქოფთქვი, თი ხოლო ვათქუ. თენა ინტერვიუს გიწმომღანდესი დო ხვალე ათენა, მურთი ჯოხო, აფუ რაგადებული, ამერიკაშ ხმა რე, რადიო. ეთინეფი თქვის თენა დო ეთიშ უკული ჩამეთხის მა დო მა გირაგადუთ, ნამდა ათე ამბეს მინოხე დუს სასტაული, მუდა, დინოზავრეფ მინოხე, თეგ ვეკეთინასინ თიშ გურშენ. ოდო, ათენა იკეთინე ხვალე კანონიშ მუდათ. კანონიშ შარათ, კანონიშ შარათ. ათაქ ავტორიტეტეფ დო ხელშეუხებელ მიდგარენეფით ვარინ, ჩქი ართო ოკო ვეგევერთიანათ კოჩეფ, ჩქი ოკო ელუდირთათ, ოკო მარგალურ ნინას. მარგალურ ნინას ოკო ელუდირთათ, ჩქი ართიანს ოკო ველუდირთათ ოკო ჩქი. აი, იმყოფებუ ჩქი ასე, მუდგარენ, მუდაშა მეურთ ჩქი ასე, ქაოსიშა. ჩქი ელუდირთათ ოკო მარგალურ ნინას. მარგალურ ნინაშ გინოსკილადარო არსებენს ართი შარა, კანონიშ შარა. ათეშა ვამარიებე მითინს, მითინ ძალას ვამარიებე სქანდა, მუჟამს სი კანონიშ პოზიცია გიღუ დო კანონი რე ჩქინ ნინაშ ქარტია დო ათენა რე სახელმწიფოშ ვალდებულება. ათეს ვათხუანქ და, მუჭო გილან, ბოი, საქმეშ კეთება? ათენა რე საერთაშორისო დოკუმენტი, სახელმწიფოშ ვალდებულება, ოდო ჩქი ათეს ვეფჩიებუთ დო იფჩიებუთ, ამდღა ხოლო იფჩიებუთ, მუდა, ჟირ საათი რე იფჩიებუთ დო ათეშა ვავორეთ მეულირ, ნამდა ათე ქარტია ზეპირო ოკო მიჩქუდან, ზეპირო. სკოლა ათაქ სავალდებულო რე, ინა ვარ, ჩქი სკოლა მოკონა, ბოი, სკოლა ვამოკონა ჩქი, ათაქ, მუდა, სავალდებულო ნორმეფ რე, ეჩი დო ვით რენო, მუდა, პუნქტი რე, ბოი. არძო სავალდებულო რე, თე კულტურაშ დარგი რე, ტელევიზიაშ დარგი რე, სახელმწიფოშ ურთიერთობას, სასამართლოს, ეკონომიკას, განათლებაშ სისტემას სავალდებულო პუნქტეფ რე, ბოი, და ნინაშ გინოსკილადარო. ათენა ოკო რდას ჩქიმი პოზიცია, დალაგებული, დონწყილი დო მითინს ოკო ვეშულებუდას ჩქიმდა ნირზი, დო მუდა, სეპარატისტი ვორექ? ხო, ბატონ, სეპარატისტი ვორექ, ვაგარჩქილე ნარაგად და, ვორექ სეპარატისტი, ხო. მუ რე უკული? ხო, მიჩქუ მა, თენა პროტესტიშ ნიშანო რდუნ თენა. გასაგებ რე, იურა, ასე. ჩქი ვავორეთ ქართველურ ნინა, ბოი, ვარე თენა მარგალურ ნინა ქართველურ ნინა. ოდო, ათე პოზიციას გიშურს კოჩი დო ქართველურ ნინა რენია ვაიჩიებუნ, თი მარგალიწკუმა მა ვეგმართინე სოთინ, ბოი, საერთოდ. ქართველურეფ ვავორეთ ჩქი, ჩქი ვავორეთ, ქართველურ ნინა ვარე მარგალურ ნინა. ათენა რე ჟირ მთავარ საკითხი, ნინაშ ქარტია დო კანონიშ თირუა, კანონიშ თირუა. ჩქი ვავორეთ ქართველურ ნინა, ბოი, ვარე თენა. ჩქი, მოჟე, ქართველურ ნინა ქორე და, იმწკუმა ჩქი ხოლო ქართველურეფ ვორეთ და, იმწკუმა მუ ვიჩუა საერთოდ დო ვადმიპატიჟებულა. პატონი იურა, პატონი იურა. ირაკლი, ირაკლი, ქორექო? ქო, თაქ ვორექ. ვიდეო ვარჩქუნ, მუ რე? მომიგითიშ ვიდეოქ მუდგარენ, ვამიჩქ მუშა რე საქმენი. გიშელი დო უკული კინ მიშაიონ მა. ქოთქვი, ირაკლი, ათეცალი საკითხი. მა მიჩქუ, მუჭო სი ბრელშა მოხვადი თეცალი სიტუაციას, მუჭო თეცალი სიტუაცია, მუჭო ვარდუ შხვა საშველი დო ხვალე ქართველურობა დო ქართველი ვორექია, იქ ხოლო ვეშართ, მუშენდა ვარე აშინ, სი ბრელშა იგინ, მა თინა მიჩქუ, მუშენდა მა ხოლო ვორდი თეცალი სიტუაციას. თინა ხოლო თიცალი მიდგომათ, სი აშო ჯოღორულო გოგცუნა დო ათეცალი პასუხეფს გარზენა დო ინა, კომენტარეფს გარზენა თიშ უკული, ქოთქვი სქანი ინა, ორაგადე. მუს იჩიებუქ, ვაგმაგინ, გია, კითხვაქ ვაგმაგინ, მუს მოკითხუქინ. მუდა, სი ხოლო ოცადუქ ხვალე ნინაშ, მარა ბრელშა შითმეხვადუქ ეთნიკურობაშ მხარეშე წინააღმდეგობას, მაგ თი მხარეშე. ქორთულ მხარეშე გიღუნო მხედველობას? ჰო, ქორთულშე, მარგალშე მიდგა წინააღმდეგ რენ, დაჟე სინამდვილეს ასე უკვე ბოლო პერიოდის მარგალეფშე უმოს წინააღმდეგობას ვორწყექ, ვიდრე ქორთუეფშე. დუდშე დიპჭყინ, ქორთუეფშე შემოტევა დო სხვათა შორის ბრელ ქორთუქ, დუდშე მოგორანდუნ თეფერ ქორთუეფქ ბოდიში მობჭარეს დო სხვათა შორის გამოქვეყნებული ხოლო მაფუ თინა, სი აქ ნინაშ ამბე დო სი აქ საქორთუოშ აკორღვაფა ვანორკობუენია, მარგალურ ნინაშ გინოტება გოკონია დო სოლიდარულეფ ვორეთია თქვის, ეფერ კათა ხოლო რენა ქორთუეფი. ცოტა მონკა რე, მარა ასე ართ კითხვა მიღუ პატონ იურაწკუმა. იურა, თქვა გაფუნანო დღას ნარაგად თიცალ მუდგარენ, მუჭო დამოუკიდებელ სამარგალო გოკონან? ათეს წუმავალენა მა, ეთი თიშა მეპუნს ჩიება, ნამდა იურას მიმდევარი ხარ, საქართველოს დაშლა გინდაო, ბრელ მეჩიებ დო მა ვამიჩქ მა პირადო, ასე დამოუკიდებელ სამარგალო მითხუო იურა ღვინჯილიაქ თუ ვამუთხუ თეცალ დღას. უფენო თეცალი თუ ვაუფე თეცალი? გიგონენანო თუ მართალს იჩიებნა, ათნა მოინტერეს, იურა. მა 2005 წანას დუაფუძნი არასამთავრობო ორგანიზაცია განათლებაშ ცენტრი კოლხიდა. ათე ორგანიზაციაშ სახელით მაფუნა კეთებულ მოხსენება, ანგარიში, სოდეთ ვამტკიცენთ იურიდიულო მარგალურ ნინაშ დისკრიმინაციას. ათე დოკუმენტეფ მაფუნა ჯღონილი საქორთუოშ კულტურაშ სამინისტროშა, საელჩოეფშა, სახალხო დამცველშა დო ბრელ მუდგარენ შხვადოშხვა ორგანიზაციეფშა. გაზეთ ხოლო მაფუნა გიშნაშკუმელ შურობუმუ მარგალურ ნინაშა, სოდეთ პირველო იჭარ ბენედიქტ ჯალაღონიაშ ნათანგა მარგალურ სახარება, ივანეშ სახარება. ჰოდო შეხვედრეფ ვაკეთით, ევროკავშირიშ მისიას დუძახით ართ ბროშა ქიდ ალბათ ათაშ დო ჯღონილი რაპორტეფ ევროკავშირშა, ირდიხაშა, სამინისტროეფშა, მუმის ირდიხაშა რა, სოდეთ იჭარედუ ირდიხაშა რა, ჯღონილი რადიოს, ტელევიზიას თე გადაცემეფ, მუდგარენეფ, თეშ ჩიება ათეცალ პრობლემაშენ დო ბოლოს 2017, 2013 წანას მა ფთქვი თეჯგუა მუდგარენო. როგორც მოგეხსენებათ, სამეგრელოს რეგიონი დასახლებულია ხალხით, რომელთა სასაუბრო რეგიონალური ენა არის მეგრული. ქართულ სახელმწიფოში იგნორირებულია მეგრულად მოსაუბრე მოსახლეობის ინტერესები, რაც გამოიხატება იმაში, რომ მეგრულ ენას არ გააჩნია ენის სტატუსი, შესაბამისად ენის შენარჩუნება-განვითარებისათვის არ არსებობს პოლიტიკური ნება და იურიდიული საფუძველიო, მუდგარენ ათაშ დო ათენა მაფ რაგადებული, ნამდა არსებენს რეგიონ, ათე რეგიონიშ ტერიტორიას მახორო კათა რე მარგალეფ, ათენეფიშ ნინა რე მარგალური დო ათნა რე იგნორირებული დო გამოსავალი არის სამეგრელოს პოლიტიკური და ეკონომიკური დამოუკიდებლობა, ანუ გამოსავალი არის მაგ. მარა ჩქიმდა მითინს ვაუთქუალ, როგორ, ბატონო, გამოსავალი როგორ არის ისა, დამოუკიდებლობა, ჩვენ შეგვიძლია ეს ერთად მოვაგვაროთო, დო მითინს ვაუთქუალ ჩქიმდა. არძო გეყინტუ, მთელი საქორთუო გეყინტ სამეგრელოს დამოუკიდებლობა, ვარა არძო კუჩხეფშა გილებუნუ წინა, დუს გეჭარუნ თი პრობლემა, ნინაში იგნორირება. ნინაში იგნორირება არძო კუჩხეფშა გილებუნუ დო არძო ქიმკაბუნ სამეგრელოს დამოუკიდებლობას. დო მუ რე უკული დამოუკიდებლობა, რას გულისხმობს? კოჩი, სი მუს გეგენქინ თენა თქვიო, მა დო ვარ მა მუ ფთქვინ თინა მაფ რაგადებული. ჰო, მარა ვარწვაკო იურა, მა საერთოდ ვამშინუ, ბოდიში, გოჭყვიდი, რო აბონგინ, საერთოდ ვამშინუ დო აზრო ხოლო ვამომთუმ დაჟე ეთი ეკონომიურ დამოუკიდებლობა თუ კულტურულ დამოუკიდებლობა, უბრალოდ ნინაშ ამბეს იფჩიებუქინ, თექ ეკობდვანა უკვე სეპარატისტობას დო აცალ განცხადებას დო საბამეთ მუცელუ. იურა, დასურო ჭკვერ კოჩ რექ, ბორო ვარექ დო აცალ განცხადება ღოლინ, თექ შხვა მუთუნს ელუდიო? ათენა შხვა მუთუნს ველუდიო ვარ, შხვა მუთუნ ვარსებენდ უკულ თექ, საერთოდ ვარ მუთუნ. ეთენა მა ვამთქვაიდკო თექ, ეთენა 2010 წანას ითებუდ იფრელ. საერთოდ თე ჩიება ხოლო ვიდ, ამდღას ჩქი იფჩიებუთინ თე ჩიება ხოლო თევრეშე მაჸუნ, უკულ თე რადიკალიზმის მაჸუნ თე ჩიებაქ. ჰოდო მუ რე უკვე სამეგრელოს დამოუკიდებლობა, რას გულისხმობს, ათნა იურისტიქ ქუმკომდოხოდას მა დო ამიხსნას ათი სიტყვა, გაშიფრას, მა დაიშე მოუხდეს გაგრძელება დამოუკიდებლობა. ჰო, იურისტიშ ამბე გაფუნო ინა დო კითხირებული კოჩის. მა ასე ფთქუათ, ასე ართ უბრალო მაგალითის მოიჸონან, გორშუნან და, ვიდეო მაფუ დინოჭარილ, სოდე ციგანობათ იფჩიებუქ, მოცარტი მარგალი ოფე მაქ მოგელ ცადავა, ქორთულო იფჩიებუქ თეს დო ვედეჯერათ მარგალეფ, მა მიშმუუნუანქ ათე სიტყვას, სათაურს გითმოჭარა ჟი, ვედეჯერათ მარგალეფ, ნუ მუჭო თენა რე ციგანობა, ღადავ რენ თინს გითმოჭარა, იფჩიებუქ, ვედეჯერათ მარგალეფი დო ხალხი ჭარუნს, ტყურა მუშენ თქვია, ჩქი ვა დობგუგლეთია დო ვაუფენია. ბაჩია, გამარჯობა. ჰა? გომორძგუა. ჩქი ასე. მა მორდება ასე ილია მეორე მირეკუნს დო თექ მუდგარენ ბონუსეფ გემრიცხან ოკო დო ოულარ მაფ, ბოდიში. ირ ხალხ ვაგახანგა ართ წუთის, ირაკლი, ქოთქვი, ქოთქვი, ხუმრობა რენ შო. ბაჩია, გომორძგუა. ართი და მა მანგარ ბედნიერ კოჩი ვორექ თით, ნამდა თქვა ახალგაზრდეფ ათეჯგუა მუდგარენშა, სერიოზული დო ჯგირ საქმეშა მოიკიდნა ხე. ანა რე ჯგირ საქმე, მოკლედ, თეშმა ჯგირა საქმე, 300 წანა რე ვემიაკიდუ ხექ ჩქინ ხალხის. ინაშ უშქას რე აქ, ინა მუთუნშქას ვარე აქ, დაუშვათ, მუდგარენ კომუნისტურ სიტუაცია. კომუნისტურ სიტუაცია ვარ, ჩქი ვორეთ, 300 წანა რე ვორეთ ათეჯგუა მდგომარეობას. სუმი წანა. ოდო 35 წანაშ უკახალე, მუჟამ დიბჭყით ჩქი თე ქართის თე მოძრაობან, მანგარ ტრაგედიეფი გინიბღით დო მა ვეველუდ, ნამდა თეშ მამალას თქვა ათე ესტაფეტას გეჭოფუნდითინ დო ქუგოლუაბდათ არძოს, ქუგოლუაბდათ არძოს, მუკი-მუკი თქვან გოლუაფრო. პრობლემა თინა რე, ნამდა ჩქი ოკო იბრგებუათ ართიანიშ გამოცდილება. ქუგამგითო? არძოს უღუ მუშ გამოცდილება. არძოს უღუ. ასე თავარი რე აკოს გუმონჯანი. ასე ირაკლიქ არქა მა მუდა პატრიარქი მირეკუნცია დო მუდგარენიან. ენა იშაყირუ, იშაყირუ. ის ვაუშაყირებ, ინა მა მუდუ ვითომ გინმას განჩი, მარა ვარე თენა, ვარე წესი თენა, ვარე თენა. ქოგამგით? ასე ქომრჩქილით, მა ის ქუგობლუაბდა, ენა ბაღანა ჩქიმი სქუაშ ხელა რე. ოდო არძოს ქუგობლუაბდათ მა თქვა. მარა მუჟამ ვაგებულენთ ჩქიმ ნარაგადისინ, მა ოკო პკითხათ. მა პირდაპირ ოკო პკითხათ, მუს ვაგებულენთინ. ქუგამგითო, მუშა რე საქმე? მა გირაგადუთ ხოლო ართშა არძოს. არძო თი კათა, ნამუთ ლაზარეშ დღახუს ვაჩინებულენს ჩქინ ონწეშ ნინაშ დღასინ, ნამუთ მა-10 საუკუნეს რე დამტკიცებული დო ჩქინ ონწეშ ნინაშ ოდიდებელ დღახუს ვაჩინებულენსინ, უჩქუნ დო ვაუჩქუნ თეს, საქორთუოშ საპატრიარქოშ ინტერესეფს იცვენს. მა თეს იმეორენქ, არძოს გირაგადუთ მა, ჩქიმდე ვეგეწყინან თქვა მუთუნქ, მუშენდა თქვა ახალი მაჭყაფუეფი რეთ, ქუგამგითო? დო არძოს ქუგოლუაბდათ მა თქვა. ოდო თქვა წარმოდგინი ვაგაფუნა, მუშმადიდა მტერი პუნა. ასე მიდა იჩიებ, ჩქინ მიდა, ბოში, თე ბოში, გუმოჭყორდ სახელი, თაქ ჩქინწკუმა აფტიე, ჩქინ მარგალურ რესპუბლიკა, მარგალურ რესპუბლიკა, იურა, იურა. ქუგოლუაბდა, ქუმაპატიი, მა გუმოჭყორდ სქან სახელი, მუშენდა დიფრჩინი, ბაბა, მა უკვე 65 წანაშა ჭიჭე მემირკუ დო თქვა ჩქიმდე ვაგაწყინან მუთუნქ დო იურას ქუგობლუაბდა მალო. ასე მუშა რე საქმე? საქმე თინა რე, ნამდა ვეგეწყინანო, გეწყინანო მუთუნ, ქუმორთით ჩქიმდა, ქუგამგითო, ვარა პირდაპირ დომრეკით მესენჯერით. მეუფე, მუ რე, სი ათაშ მუშენ თქვი, ვარა ეთეშ მუშენ თქვი? გეგი, ასე ათეჯგუა გამოხტომეფი, ენა რე დაბალ დონეშ სიტუაცია, ვარე თენა სიტუაცია. გეგი, მუჭო მა მიდაფრთი, მა მოლაფრთი, მა ამარ ქობძირი ირაკლი დო თიშენ მიშაფრთი, მუშენდა ვამარჯობ თე კოჩქ, ორაგადეთ. ბოშ, აშო ქუმორთ ჩქიმდა, მუნაულა რე ჩქიმწკუმა კურმარიგა მინახე, ქუმორთ ჩქიმდა დო ქუგოლუაბდა, კუჩხის გიბონქ მა სი. ქუგამიგე ოკო, არძოქ ქუგამგათ ოკო მა თქვა, ნამდა მა გირაგადუთ, ნამდა საქორთუოშ საპატრიარქო რე პირველ მტერი. ენა ართი. მაჟია, მა ჭაჭიას იფჩინენქ 30 წანა რე უკვე. ჭაჭია მიჩქ თინა მი რე დო მუ რენ. ბაი ჯგირო მიჩქ დო ბრელ მუდგარენეფი მიჩქ. ჭაჭიას მა მაგალითო ქობალს ვაპტახუნქ უკვე. ქუგამგითო, მუშა რე საქმე? მა მაგალითო ტრაპეზას ჭირქას ვაუხაკუნქ ჭაჭიას, მუშენდა თიჯგუა მუდგარენეფ აფუდ მოსკოვს ხოლო დუმატყობ. ოდო დუანებათ თე ჭაჭიემს დუდი, დუანებათ ჩქი მუდგარენ თე ვენ პროგრამემს დუდი. პირველ რიგის ქუდამჯერით მა თქვა, მა ქალმოჸვილეს შკვით კოჩი ქართის, ქალმოჸვილეს თეშ გურშენ, მა თქვა აზრის ვარეთ, მუ ამბე მა გინაღელინ. მა ოჯახი, იფელი მიდამღეს ქართის, იფელი, მუთუნ ვამაპალუ. მა ტოვლიცა მიტორეთ უკრაინას. იფელი ჩამხინეს თეშ გურშენ, ათე პრობლემაშ გურშენ, ჩქინ ონწეშ ნინაშ გურშენ დო ათეშ გურშენ თე ჩქიმ შარა, მა მუშე მატყობუდ, ჩქიმ ირგებეთ, ჩქიმ შარა, მა მუკობდინ, თინა ირგებეთ, ქუგამგითო? მა ხო მუდას ვავორექ, მუდა ინიციატორი, მუდგარენიშ ლიდერობას ღორონთქ დამფარას. მა, ბაბა, მა ვორექ არქიელი, თქვა ბრელს ვაიჩქუნა, მუ რე თე არქიელობა. 10 წანას მონასტრემს უთვოხედ, მა ათე დონეშა ქიმეფრთიკო დო მა მაჩხუპებედკო დო ჩქინ ონწეშ ნინა დო ოხვამე განთხის გიორნაფალო. ქუგამგითო, მუშა რე საქმენ? დო ჭიჭე ქიგიბჯინათ ვიშო-აშო, ქუჩით გური, ჭიჭე ქიგიბჯინათ ვიშო-აშო. ასე მუშა რე საქმე? პირველ რიგის მა ოთანხმუქ ღვინჯილიას იურას, ნამდა პირველ რიგის აუცილებელო მოკონა ჩქი პარტიაშ შექმნა. ქუგამგითო? მა ვეფჩიებუქ, მა ვამიღუ უფლება პარტიას ვორდე მუდა, მარა მა მიღუ უფლება მიგეხვარათინ, მა მიღუ უფლება გაკურთხათინ. თქვა ხომ წარმოდგინი ვაგაფუნა, მუს ნიშნენს კურთხევან. ვეგეწყინან თქვა და კურთხევა სერიოზული თემა. ქუგამგითო? ონწეშ ნინა მუშო მოკონა ჩქი? ჩქი ონწეშ ნინა მოკონა პირველ რიგის იფხვამათ ჩქინ ნინათინ. ჩქი პაპუასეფი ხო ვავორეთ? ჩქი პირველ რიგის მოკონა ონწეშ ნინა, ღორონს ოკო ფთხუათ, უფალი, ქიგმორინე ჩქი. ჩქი ღორონქ გარჩქინ თე ონწეშ ნინა. ონწეშ ნინა ვაგურჩქინუ მითინს. ენა ვარე კრევით ინსტიტუტის ვაგურჩქინუ, ღორონქ მუჩეს თე ონწეშ ნინა. მუშენ? ჩქი დიო იფხვამათო. ათავრე ოკო დიბჭყათ. ქუგამგითო, მუშა რე საქმე? ოდო უკულ ღორონთი მიგეხვარებნა თქვა, ქუგამგითო, ქირსე ალაიდირთუნა თქვა პირველ რიგის. უკულ ტელევიზია, უკულ იფრელი, იფრელი, იფრელი. მარა ასე იურას იშენ ოთანხმუქ მა, იურას იშენ. ოდო ხოლო იმეორენქ, კადი იუდან ქისე ირაკლი გითიშუნ. ხოლო მაშინშა ურაგადუ ირაკლის, ფთქვი დო გირაგადუთ, ნამდა თი კათაქ, ნამუთ ონწეშ ნინაშ დღახუს 29 დანიშნეს, მა იშ გურშენ ბოდიშეფ ხოლო თქუ მიდაქ, ორგანიზატორენს ვაუჩქუდეს ენა. ში ვაიჩქუნ, ინა ცოდვა ვარე, ვერჩქინანქინ თინა რე ცოდა, ვერჩქინანქინ. ქუგამგითო? ჩქინ ონწეშ ნინაშ დღახუშ, ოდიდებელი დღახუ რე ლაზარეშ დღახუ დო თინა ქორთული მიდამღეს 1984 წანას, ქუგამგითო, ანთას ჩხოროშ, ამარ 30 წანაშ უწახალე მიდამღეს. თქვა წარმოდგინი ვაგაფუნა, თენა ვაიჩქუნა თქვა. ოდო ილია მეორექ თქუ, ნამდა საქორთუოშ ოდიდებელ დღახუ აღვადგინათია. საქორთუოშ სულო მუ შქაშე რე? ენა ჩქინ ონწეშ ნინაშ დღახუ დანიშნული მა-10 საუკუნეს, ქუგამგითო? ენა მუ ჟირი ცოდა რე, ჟირი. ასე ის ვარე მიშაჯინე მუდას დუდი ოკონ თეს, უკულ ედემ ხოლო მიწუ, ვამჩქუდესია თენა ჩქია, ვარ დო თაშია. ჩქი ოკო ვაკეთათ იფელი კანონიერო, პირველ რიგის ღორონს ოხიოლუნ თეში. ათეშ გურშენ ქიმინდომით, თქვა რეთ ახალგაზრდეფი რეთ, თქვა რეთ ინიციატორეფი რეთ, ირაკლი რე, ქიანაშ მაიდა მუდა უღუ, ძალა, ენერგია, ქუჩი დო გური ასე, მაგალითო, სიტუაცია. ოდო ირნერო თქვა ქუგოლუაბდათ მა არძოს. მარა პირველ რიგის პარტია რე შექმნებელი, პარტიაშ უმშო ძალა მუშე დაკანონებელი რე, ქუგამგითო, პარტიაშ უმშო თენა ვედეცვებე, ვეკეთინე მუთუნ. პარტია ოკო, პარტიას ოკო ენოჭარუდას ოკო, წესდება ხოლო მაფუნა ჩქი უკვე მომზადებული, ქუგამგითო, თითქმის უკვე მეურს ხოწვა წესდებას. მა ჩქიმო ვეფჩიებუქ, ქიგეგითო, მა ვართ ჩქიმ სქუა, ვართ მა. მა ვამიღუ უფლება პარტიას ნა ვორდე ლიდერი, მარა მიღუ უფლება ალაიდირთათინ, ხალხი აკოიშაყარუათინ. ხალხიშ წოხოლე მა ოკო დობდი, ამაკა დო იურა გემწოფათ, დაუშვათ, თავმჯდომარე, დაუშვათ, ხო, პარტიაშ. ხო, მა უწინ ხალხის, ხალხი, აქე იურა ჩქალუდირთით დო მა ვორექ ატვეჩაი თქვან წოხოლე. იურაქ ვედეფი დაპირება ვეშასრულ და, მა მომთხენთ იურას. მა აშაბდირთუქ პარტია დო ხალხიშ შქას. მა მიღუ ჩქიმ ავტორიტეტი, ქუგამგითო, მუდგარე მიღუ მა ჭიჭე, თქვა ვამჩინენთ მა ნამთინ. ოდო მა მასას ვშაყარანთ დო მასას ალაიდინუანთ, ოღონდ პატიოსან ხალხის, უჩილო გური, ჸოროფა, ქოთქუას სიტყვა, ოკო დოდვას სიტყვა. პარტიას მიდგა შექმნენსინ, თიქ წესდებას, იურა იჩიებუდეს წესდებას, ენაჭარას ოკო, ენაჭარან ოკონ, პირველ რიგის კოლხეთიშ ინტერესეფს დეცვას ოკო. კოლხეთიშ ნინა ვარ, ხვალე ონწეშ ნინა. ნინა, ენა გასაგები რე, მარა ინტერესეფ, რა, ხვალე ნინა ვარენა, აქ ირნერ ეკონომიკური, რიჩაგეფი, წესდება, აღდგენა ისტორიულ ფუძეში. კულტურაშ, კოლხურ კულტურაშ, თექ დექენურს ირფელი, ქოთ ოხვამე, ქოთ ნინა, ქოთ ირფელი, კოლხურ კულტურაშ აღდგენა, ქუგამგითო, მუშა რე საქმე. ოდო ათეჯგუა სიტუაცია შეფქმნათ ოკო ჩქი. თქვა, მა ვარ, თქვა, ქიგეგითო. მა ამარი ვორექ თქვანწკუმა. ქუგამგითო, ირნერო რთხილანთ მა, ირნერო ალაიდირთუთ, ირნერ სიტუაციას, ირნერ მა, სულიერ სქუალეფი ქოთ უშიშროებას პუნს დო ქოთ არძო სტრუქტურას, ჩქიმ სქუალეფი, სულიერეფი. ქუგამგითო, მუთუნ პრობლემა, ვაშოედით მითინს, მუთუნ პრობლემას ვეშეიქმნათ, მა არძო პრობლემას მოინწყუნთ, ოღონდ თქვა ქიმინდომით, ქიგეგითო, შექმნით, აკისგუმონჯით, თქვა აკისგუმონჯით და აკისგუმონჯით ართო, დანებით დუდი, მა ექსტრემისტის მიძახნა, მუდგა ოკონ თინა დოიძახან, თქვა ვალანძღათ მითინ. ჯგირი, ბოდიში, ხო, სქანთოშ ვორექ, ხო, ექსტრემისტი, ჯგირი, ვორექ, მუ ღოლუა, ვორექ და. ქუგოლუაფუდა, უწუე, ჩქი ახალ მიშებღათ, ქუგამგითო, ახალ მუ რე, ჩქინ სიტიბა. ჩქი ოპონენტეფს ვავოგორათ, ქუგამგითო, ოპონენტეფს ვაბლანძღათ. ჩქი უწუათ, სიტიბა მეფჩათ. ქუგოლუაფუდა, ბაბა, ჯგირი, სი ვაგოკონო, მამო, მა ჩქიმ შარა, ქუგოლუაფუდა, რა, მუთუნ პრობლემა ვარე. ჩქინ სიტიბათ შეფქმნათ ოკო პარტია, ქუგამგითო, ოღონდ ხალხიშ წოხოლე სიტყვა ოკო დობდვათ, ხალხიშ წოხოლე დო პირველი კონფერენცია ასე 22 არგუსოს, 22 არგუსოს რე სიმონ, იმაშ, მათათაშ დღახუ, ნამუ სვანჯუ მოციქული, წამოდგილი გაფუნანო, 12 მოციქულშე ართი, თაქ მისვანჯნა გონიოს. ადა ჩქი მიღუნა უკვე აკოსგუმონჯალარ თემა, აკიმსგუმონჯათ არძო პარტიაშ წევრეფი, აქ სიმონ, აქ მათათაშ ამბე გე, ქუგამგითო, მოციქულიშ. არძო პარტიაშ წევრეფი, მარგალნა, კოლხეფი. ჩქინ ონწეშ ნინა რენო, თინა რენო, თენა ჩქინ კოლხეფიშ ინტერესი. ჩქი ვეშებღათ ოკო კონტექსტიშე ნინა. თენა რე დაბალ დონე. თენა ვარე, თენა ჩქი მაღალ, დაბალ დონე რე, ჩქი ნინა იძახათ. ვეშილებე, აბა, სი თქვინ თეში, პანთე, სი თქვი და კულტურა. ჩქი ოკო ფთქუათ კულტურა, ჩქინ კოლხურ კულტურა გივორინუათ ოკო განხის, კოლხურ კულტურა. ლაზეფი ხოლო მარჩქილენა, ბოდიშის გიხადუნ კინ დო, ლაზეფი ხოლო მარჩქილენა. ლაზეფწკუმა მა რამოდენიმე შეხვედრეფი მიღუდჷ სტამბულს, რამოდენიმე შეხვედრეფი მიღუდჷ ტრაბზონს. მა, ბაბა, თქვან გოლუაფრო, ჭახან ქორე, რა, თქვა ვეხარეთ თე ამბეს, მიშემსოფუქ დო, ღორონს მა თქვა ქუგოლუაფუდათ, დილიატო, მა ვამოკო მუთუნ, ვართ პარტიაშ ლიდერობა, ქუგამგითო, ვართ მითინიშ ლიდერობა. მა ჩქიმ ცხოვრება უკვე მუკულირ მა достойно დო მითინს ჩქიმ ცხოვრებაშა, მითინს მუთუნ ვაგიაჯიკე ჩქიმდა. მა მოკო, თქვა მიხვარუას, მა თქვა მა მოგხვარეთ. ჩქიმ ძალა მიხვარეთ თქვა, ქუგამგითო. ოდო მა, ვენტათ ჩქიმდე, მინტებუთუნ თეშ ვენტათ, მორთით ჩქიმდა აშო. ოდო მა ალაიდირთუთ და მა, ქუგამგითო, ქიანაშ მადიდა ძალას მერჩანთ. ასე 22 არგუსოს აკიმსგუმონჯათ, ქუგამგითო, 22 არგუსოს აკიმსგუმონჯათ, მიდაფრთათ გონიოშა, გონიოს ეთექ სანთელ გევორზათ დო ფუნდამენტი ქენობდვათ, ნამდა, არიქა, მომოკონა პარტია ოკო შეფქმნათ. გიორგი, პარტია. ათაქ შილებე, აბაჩია, ბოდიში, ბრელს ვაუჩქუდას დო ჩქი მიღდეს მა დო სი თი მონჯუას თე შესახებ რაგადი, ლაზარეშ ნინაწკუმა დაკავშირებით. ლაზარეშ ნინა ნიშნენს ერას ლაზთას, ანუ ენას ლაზთას, რომელიც უნდა აღსდგეს. თენა თვითონ ჩქინ ქორთუ ჯიმალეფ იჩიებნა თეს დო შილებე თენა ბრელს ვაუჩქუდას დო ამარ აბაჩია ქოთქუანს თიშ შესახებ ხოლო, მუს ნიშნენს თი ლაზარეშ ენის აღდგინება. ოდო, ბაბაჩი, ართ სიტყვას, ხო, ეკიშუ დო, პანტე, ართ სიტყვას, ბოდიში. რე თეცალი წინადადება, დიო მარგალეფიშ კონგრეს გუაკეთათ, მარგალეფიშ კონგრეს ზუგდიდს დო უკულ პარტია, ათე კონგრესი. გიორგი, ათენა რე პრობლემა, ასე სი იჩიებუქუნ თენა რე პრობლემა უკვე. მარგალეფიშ ვაფთქუათ ოკო ჩქი, კოლხელეფიშ, მოკლედ, კოლხეთიშ დომინანტიშ ლაზეფი, შონეფი დო მარგალეფი. ხო. ჩქი ვაჩუთქნუათ ოკო ართიან. გაყოფა ვეშილებე. ართიან. ქუგამგითო? ხო, ხო, ხო. იწკუმა კოლხებიშ კონგრეს ქობღოლათ დო თიქ თქუას, მაგალითო, პარტიან ვარა მოძრაობან, ათენა ი მანგარ იმპულსი, მუშენდა უკრაინას, ხო, კონგრესშა გიორგი, გიორგი, კონგრესშა გინიპონან ჩქი ეთი აკოსქუმონჯალას, უჩი უკულ, დაუშვათ, 22 არგუსო რე ღორონთიშ დღა ჩქინო, კოლხელეფშო. ქუგამგითო? მუშენდა ჩათ მისვანჯუნა ჩქი ამარ მოციქული. აზრის ქორეთო, მუს გიჩიებუქ მან? ოდო ათე მოციქულიშ მარდი მიფხვარუათ ოკო ჩქი, ჩქი მიფხვარუათ ოკო კოლხეთის. დუანებათ დუდი სიტყვას საქორთუო, სოთინ ვაშინუათ საქორთუო. თქვით იბერია. ქუგამგითო? სოდე ჩქი საქორთუოს შინანთინ, თექ გედუ ჩქი მარგალობა ოდინუან. ქუგამგითო, მუშა რე საქმე? ჩქი ვორეთ იბერელეფ, კოლხეფი დო, დაუშვათ, თენა მიგარჩქინ, თენა დავით აღმაშენებელქ გიშხვ თე მოძრაობა. ქუგამგიო? ჩქინ ხალხი აკოსქუმონს ქართლელები. ოდო თიქ მუგოგნა დომძახან, მთავარი რე ჩქი ღორონქ ვადომჭყუან. ჩქინო ჭყელი პი, ჩქი ღორონთშე ჩქი გაქოცმასება ქიდიფჭყითდა. ქუგამგითო, მუშა რე საქმენ დო, იქ მუ ოკონ თინა თქუას. თქვა ხოლო ართ მუდგარენ ვაიჩქუნა უმრავლესობას, თქვა ვაირაგადუთ კონკრეტული, უმრავლესობას მუ ვაიჩქუნა, მუ ვაიჩქუნა და ჩქინ ონწეშ ნინაშ განთხის გერინა რე საქართველოს საპატრიარქოს აკოცუმალა. ქუგამგითო? საქართველოს საპატრიარქო აკოცენს თიმ წუთის, მუჭო ჩქინ ნინა, ჩქინ ონწეშ ნინა ქიგედირთუ განთხეს. მუშენ? მუშენდა აღი უკვე ოფიციალურო ქება და დიდება ენისა ქართლისა მედინუ. თენა რე ტუფტა. ქუგამგითო? თენა შექმნეს 1996-ის, გოღა, დაუშვათ, ხო? აბა 30 წანაშ უკახალე. ათენას ართ ტუფტას ობჭოფუნთუნ, დანარჩენ მუშა აკოცენს დომინოშ კარტიცალო. ვაიჩქუნო, მუშა რე საქმე? ათეშგურშენ ჩქინ პირველ მტერ რე საქართველოს საპატრიარქო. დუანებათ დუდი უშიშროებას. ივანიშვილქ მუჟამ მორთუ რასიაშე 2012-სინ, თიწკუმა მომჩინ მა: ამდღარ დღაშე ვა, ამდღარ დღაშე ვა სქან მოთხოზინ ვეჸინია, ჩქინ საქმე ვარენია საეკლესიო თემა. ქუგამგითო, მუშა რე საქმე? ოდო თიშ უკულ ჭიჭე ემშვეს, მაგალითო. მა იშა ხოლო ჭე მუნდრებგანემა, მუნახვარებ ლენინგრადის. ოდო ათეშგურშენ მუშა რე საქმე და, ასე თქვა, ჩქი ოკო, მუ ოკო ვაკეთათ. სი იჩიებუქუნ თეს, გიორგი, კონგრესი, სქანი, სი იჩიებუქუნ თინა ჯგირ თემა რე. ამა იურა იჩიებუნ თინა ჯგირ თემა რე. ირაკლი იჩიებუნ თინა ჯგირ თემა რე. გეგიო? ასე ათენა გეკისქუმონჯას ოკო. ათეს ართ მიმართულება ქიმიჩინას ოკო დო წოხოლე ქირსე აწიბრინუათ ოკო. ქუგამგითო? წოხოლე აწიბრინუათ ოკო ღორონთი. ათე ღორონთიშ კურთხევაშ უკულ მეურს დანარჩენი. ჩქი ვორდათ ოკო მაგალითი. მუშენ მიშარულუ ქირსექ ჩქინ ონწეშ ნინა დო ოხვამე? მუშენდა ჩქი ვეგიფუბჩიტკონ თიშენ. ქუგამგითო? ჩქი ასე ვორეთ იშვაკურცხინაშ პროცესის. მანთხა დღა გამნოზოჯ, 21 უკუნ რე ჩქინო მანთხა დღა. მა-17 უკუნშე, მა-18 უკუნშე. ქიგეგითო? 18 უკუნ ართ დღა, 19 მაჟია, 20 მასმა დო 21 მანთხა, ხო? ჩქი უკვე ათმებდირთუთ განთხის. თქვა, ვეგეწყინან დო, თქვა აზრის ვარეთინ თეშ ღორონთ გოხვარნა. თქვა აზრის ვარეთ, ოსო, თქვა ღორონთ გოხვარნა უკვე. უჩითო გურ, მუშენდა თის, თენა ღორონთიშ საქმე რე. პირველ რიგის ღორონთიშ საქმე რე ონწეშ ნინა, პირველ რიგის. მარა ონწეშ ნინა დო ოხვამე ართიანს იუთხოზინუათ ოკო. ქუგამგითო? მუშენდა ჩქი ოხვამე მოტროგუნა. ოხვამე მოურს, საქართველოს საპატრიარქო მოურს ჩქინ წინამდე. ჩქი საქართველოს საპატრიარქოს აწურინუათ ოკო კინ მუშ დონე. ქუგამგითო? ასე უბრალო ნინათ ქოიწუათინ, მახინჯი მოურს თქვანდა ოჩიებშა. სი მახინჯი ვარუნსუდა ოჩიებელო, დეჩაგრებუქ, დუგაჩაგრენს მახინჯი. უბრალო ნინათ გირაგადუთ, ქუგამგითო, მუს გირაგადუთუნ? ათეშგურშენ ჩქი მოკონა, ათეშგურშენ მითორექ მა 10 წანას დო კუჩხის უბონ ბერემს, მონასტრემს რუმინეთის, მუშენდა მუჟამ სასულიერო პირებ მოლურსუნ, მა მიღუდას უფლება აწოიდირთა თქვან. ქუგამგითო? დო მა ვორე თქვან აწმარინე წოხოლე. მა ვორე თქვან სულიერო, ქუგამგითო? დო დანარჩენს თქვა ოკო მიაჸუნათ. პოლიტიკურ სისტემა ოკო ჩუმოყალიბათ, სისტემა მუთ რე საჭირო რე, ადე იურა იჩიებ კანონმდებლობა, სისტემა მუთ რე საჭირონ, ათენა წესდებას ოკო რდას დაფიქსირებული. დო ონწეშ ნინა ვეფჩემათ ჩქი ხვალე, ვეშილებე თენა. თენა რე დაბალ დონე, თენა რე ამპორტავნობა, თენა რე მანგარ სერიოზულ ცოდვა ღორონთი წოხოლე. ჩქი ემერ პანთიჩებუნდე დიბზღათ კოლხურ კულტურა. კოლხურ კულტურა უკვე შლიფოვკა მეურს. მუჭო, ხო, კოლხურ კულტურას თექ უკვე რა შლიფოვკებ მეფჩათ წესდება. უკვე კი, მაგრამ მთავარ კოლხურ კულტურა მუნოხუნუათ ოკო ჟი. ჩქი მუთუნს მეგონენთ. ვებგონენთ მუთუნს, ჩქი ისტორიული ფუტებიბნათ ეშ. მოპუნათ ენა. მუთუნს ვებგონენთ ჩქი. მუთუნს ვებგონენთ, პარტე ბაბა, სქან გოლუაფრო. ჩქიმ მუნაგონ, მა ვორდი, ჩქიმ ეპარხია ბუკოვინას, რუმინეთის, მა მუნაგონ ლიპოვანი ვიბგონით, ქუგამგითო, დო ეთის სტატუს მივოჩამაფე ევროპას, თინინას წარმოდგილი გუამნანო 2005-ის. თე შარა მუკობრთი მა. ოდო სერიოზულ დახმარებებ უღუნა. ოდო ათენა ჩქი ხოლო მუკობრთათ ოკო. მარა ჩქი ოკო მუკობრთათ, სი იჩიებუქუნ თეშ, კულტურა. ქუგამგითო? კულტურა, ჩქი მოკონა ვამკონა, ჩქი ვავორეთ პაპუასებ. კულტურა იბგებუათ ოკო. ქოთ იურაშ გამოცდილება, თი შარა მუკორთუნ, თენა, თინა, არძო. აი, ინა, ირაკლიქ ასე დიჭყუ თე движение მუდგარენ, თინა ხოლო, ქიგეგიო, მუშ ავტორიტეტულ. არძოს მიღუნა მუდგარენ. ათე ხომ ქომღუნა შხვადოშხვა отпечатки пальцев, თქუანა რუსეფინ. ათენა მიღუნა ჩქი შხვადოშხვა დო ათენა აკიბსქუმონჯათ ოკო, თქვა აკიბსქუმონჯათ ოკო დო მა ირნერო ალაიდირთუთ. ასე, გიორგი. და ვეკეთებე დემოკრატიაშ ლანძღუათ. ო, ენა ქო, დემოკრატიაშ ლანძღუა. დემოკრატიაშ ლანძღუა მუშა რე, გოჩქუნ საქმე? ჩქი კოლხელეფი ვორეთ. კოლხელეფს დემოკრატიულ საზომეფი რე დემონეფიშ საზომეფი. ჩქი ვორეთ კოლხელეფი, ჩქი უმოსო ტრადიცია. დემონეფი ვარე, თინა ჩილათა რე, დემონი ვარე, დემოკრატია რე ხალხი, ბერძნული სიტყვა რე, დემონი ვარე, დემოს რე, დემოს, ხალხი რე, ხალხიშ მართველობა ჯოხო დემოკრატია ბერძნულო. ჯე აშქომჩქი ასე, მა გვალო ჯგირო მიჩქ ნა ბერძნულო მუ ჯოხონ დო მუჭო, მა გირაგადუ, დემოკრატიაშ წესდება ქუგაფნო ნაკითხირა სქან ცხოვრებას საერთოდ? ვაარსებენს ეჯგუა დემოკრატიაშ წესდება, რე? ვაარსებენსო? ვა, კოჩი, ვაარსებენსო დემოკრატიაშ წესდება? ჩქი, ინა მარა მაგი დემოკრატიაშ წესდება, დემოკრატიაშ წესდება სქანო ვაარსებენს და ვაიჩქუნ თიშენ, ვითომ სი ვაიჩქუნ დო დემოკრატია ვარე მართლმადიდებლობაშე მეტი ვარე, მართლმადიდებელი რე, მართლმადიდებელი, არტოდის კომთქიდით, დემოკრატიულ წესდება არსებენს, თი წესდებას უღ ანთას გვერდი, ათეშ მასხვა წიგნი რე, დემოკრატიაშ წესდება, მუ შილებე დო მუ ვეშილებე. არა, მაშინ დემოკრატიულ, მა, გიორგი, მა მეტყურე ხო ვავორექ? გირაგადუ, მა გირაგადუ, ნა ვაუჩქ დო იშენ იჩიებ. დემოკრატიულ წესდება არსებენს, წიგნი, რომ ანთას გვერდიანი. ქუგამგითო? დემოკრატიაში, მუდა, მუთი ჯოხონი, ფასეულებეფი რე ოთხონეჩ პროცენტი მართლმადიდებლების საწინააღმდეგო. ჩქი, კოლხელეფი, დემოკრატია ვამოსაჭირნა, ჩქი მოსაჭირნა ტრადიციულ ფუნდამენტი. გეგიო? ჩქი მიღნა თენა, ევროპაქ ჩქი უკვე გოკურს. ჩქი ევროპას ვაკუდვათ დუდი, ევროპას ვაკუდვათ დუდი. ოდო, ვა, რუსემ ხოლო, რუსემ გამარ გოკურს მავითა საუკუნეს დო. მოკლედ, ჩქი მიღუნა ტრადიციონალურ, მუთი ჯოხონ, ფუნდამენტი არძოშ უმოს ძლიერ. ჩქი თავრე დიჭყ ნოექ, ნოექ დიჭყ კოლხეთშე ცხოვრება. ქუგამგითო, მუჟამ დიჭყ ქიანაქინ თიშ უკულ. ოდო ჩქი ვამაფნა მითინშა მუთუნ ოთხუალ. ჩქი ტრადიციონალური, მუდა, საფუძველშე დიბჭყათ ოკო ცხოვრება. გეგიო? ჩქინ ტრადიციონალურ, დუანება, დემოკრატია შექმნეს მავითობრუო საუკუნეს. თქვა მუჭო ფიქრენთ, დემოკრატიაშ შექმნა, აბა, მავითოშკვითა, მავითამშვა საუკუნეს ვარდუო ხალხი? დემოკრატიულ სა ჩქინ ბაბუს უწუე, მაგალითო, თეუფანი გაბედავას დოხონუას დო დემოკრატიულ საზომებით ქუდომჭყაფუდ, ქუდუჭყე რაგადი, ვიშო უწვას, დოღურუქ, გეთოკურს ხასო. ჩქინ წინაპრემს გიმკოჯინათ ჩქი, ჩქინ წინაპრემ ქუდამშენანო ჩქი თიშ წამდა ამდღა ჩქი დემოკრატიულ საზომეფით დო ტრუსიკეფით დო კურთა გილამჩქინანდეს გილებულასინ? ვარე თენა თაშ. ასე ამდღა მუ მომჯღონეს მა, სენას, მუთი ჯოხონ, თქვა ხოლო მოიჯღონანდეს, ბილაინ. თქვავა, ეთექ მომჯღონეს SMS ბილაინქ ამდღა. მუდავა, თქვავა, მითინია ეთი სქუა ქიჩაგრებუნია, ვარა სქუა, ვარა მიდგარენია და ამარ გემსდორეკითია ათაქ დო ათაქ სასამართლო ხელად გენიხილენსია. თეს მუს მირაგადნა? ჩქინ სქუალენს ურაგადნა, ჩქინ მოთალენს. თქვავა, ხმამაღალო მუთუნ ქოიწუა სქან მშობლემქია და ქუჩიული. ა, სქან დემოკრატიულ ფასეული რე თენა. ჩქი დიდას უნგარუანთია, სქან მშობელსია, ჩქი ქომწითია, ჩქი ის დიდას უნგარუანთია, სასამართლოშა იჭანუანთია, სასამართლოშა იჭანუანთია, ქუჩიო გურდა დო დოფსიყუნთია ვიშო სქან მშობელს. ანა რე სქან დემოკრატია. მიღებული აფუ, ათეს ჯოხო სტამბოლიშ დეკლარაცია ჯოხო, თე კანონი მიღებული აფუ პოლიტიკურ პარტია ქართული ოცნება. ჩქი ის დუანებათ, ი კანონი, კანონი ვარე, ენა რე დემოკრატიულ საზომეფს მეულა, დემოკრატიულ საზომეფით დო. მა ვემესპორა, იურა, სქან გოლუაფირო, სი ვაიძირუნ თის გირაგადუ ბრელ, თეჯგუა წიგნი, ჯოხო თეს წესდება დემოკრატიულ. სი ნა ხოლო ვაგაფ, მართლმადიდებლურ ჯულიშ კანონეფი ხოლო ვაგაფ ნაძირეფი დო ასე მუშენ მოსპორუქ მა სი თეს? ასე ქომრჩქილით მა, ქუგოლუაფლათ არძო, თქვან შარა დოკა, ვარე თაშ თი. მუ ვამოხვადუ? პოლიტიკა დო რელიგია ართო ვამოხვადუ თენა. ენა სქან საზომით, სქან საზომით. ვაარსებენს ცხოვრებას მუთუნ, აი, ვაარსებენს ცხოვრებას მუთუნ მიმართულება შო დო ღორონთიშ კურთხევაშ უმშო, ვაარსებენს მუთუნ. ქუგამგითო? ათეშ გურშენ, მუჟამ პოლიტიკურ წესდება ენოხე ჩქინ ტრადიციონალურ ჯულიშ კანონეფსინ, სი უკვე კურთხევა გიღუ დო სი ძალა გიღუ ღორონთშე. სი მუჟამ ღორონთ ვარწანს, თენა სქან პრობლემა. ქუგამგიე, მუშა რე საქმე? მა ვალმარნე თი პოლიტიკოსეფშა, ნამუთ დემოკრატიულ საზომეფს აღმერთენა. მა ენა ვალმარნე დო თქვა სო გოგონანდექ, მა ჩქი, მა ავრე ჩქი იშენ შებქმნენთ თეს ტრადიციონალურ თაყვანიშმცემლობა ჯოხო თენ. ასე ართი მუდგარენ კიდე, ართი ასე ტაძარი კუმათა იადოდეს, იურა, კუმათა იადოდეს. ასე არტოტის მთავარ საკითხი რე არძოს. სქანო, ქოფთქვი, სქანო ვარე ენა მთავარ საკითხ, ღორონთ მამის სქანო ვარე, მარა ხო გონიერ ადამიანშო არძოშა მთავარ, ქოფთქვი, მთავარ საკითხი რე. არძოშ პირველ წოხოლე რე ღორონთ, პირველ ქირსე. უკულ, ქირსეშ უკულ რე დავით აღმაშენებელ. დემოკრატიათ ვადუჭყაფუ, დავით აღმაშენებელქ დიჭყუ ქირსეშე. ქირსეშ მარდიშ თუდო დიჭყუ. დავითის გვერდით ალურედუ გიორგი ჭყონდიდელ. გიგიშინით ათე მომენტები, მუშენდა დავითის ნაბიჯ ვაკეთებედუ გიორგიშ უმშო. გიორგი გიოწურუანდუ, გიორგი ხვამანდუ დო გიორგი ალურედუ გვერდით. ქუგამგითო? ეთინა ოკო აღვადგინათ ოკო ჩქი. ქუმოკონა, თიგურშენ მიკორულაფირი ჩქინ ნინა, ნამდა ჩქი აღვადგინათ ოკო ჩქინ ტრადიციებ, ჩქინ წინაპრებიშ ტრადიციებ. ქუგამგითო, მუშა რე საქმე? დო მიდგას გოკონან, თქვა მა ჩქინწკუმა ით. ვაგოკონანო, თქვან ამბე თქვა გიჩქნა, თქვან ამბე თქვა გიჩქნა არძო, სულ თქვან, მა ძალ ვარე ენა. ქუგამგითო, მუშა რე საქმე? ათეშგურშენ პირველ რიგის, გიორგი, ანთე თქვა გირაგადუთ ხოლო. პირველ რიგის ჩქინ, მიდგას გოკონა თქვა ტრადიციონალურ დო ჩქინ წინაპრებიშ შარათ ულა და, მა თქვან გვერდით ვორექ. მიდგას გოკონა ასე მუდგარენ დო თე მუდა დემონებიშ ხარტიას მოთხოზინ დო მუდგარენები, ჰაერის მოთხოზინ დო მუდგარენ და, ინა თქვან ამბე გიჩქნა და მა ვავორექ თქვანა მაჟია. მიდგას ღორონთ ვაწანს დო იჩიებუ, ნამდა ღორონთიშ საქმე ვარენია ჩქიმ საქმე, ინა ვაუჩქუ, თეშ დემონს ომსახურებუ, ვაუჩქუ ინა. პოლიტიკა რე ცხოვრება, დიე, მუ ჯოხო, პოლიტიკა რე ცხოვრება. პოლიტიკა რე ცხოვრება, კოჩიშ ცხოვრება რე პოლიტიკა. პოლიტიკა ირო. ბიზანტია 1300 წანას, პოლიტიკა ვაუღუდუ ბიზანტიას? 1300 წანას ბიზანტია. რომიშ იმპერია, საფრანგეთი. ნაპოლეონქ რომიშ იმპერიაშე ეჭოფუ კონსტიტუციებს საერთოდ. ჰოდა, ასე ქოფთქვი, რატო? პოლიტიკა. ასე ქოფთქვი, რატო? ასე ათენას დიბჭყათ ოკო ჩქი. მა ჩქიმ ხალხ, მა ჩქიმ ხალხის ვუჩიებუქ, მა ჩქიმ თახ მეპუნ, ჩქი მეურთ ათაშ. ჩქი ოკო დიბჭყათ ოკო პირველ რიგის ნაშით, პირველ რიგის დიბჭყათ ოკო, ნამდა აჰა, აკოს გუმონჯალა ოღონს, დუს ქიგვორინუათ ოკო ჩქინ ტრადიციულ ფუნქციებ, ტრადიციულ, ჩქინ წინაპრების. ჩქი ჭყელ-ჭყელ გვეპუათ ოკო ჩქინ წინაპრებშე. ჩქინ წინაპრებ ოკო პატიფცათ, ჩქინ წინაპრებს ვეგობიჯგუათ კუჩხ. ათეშგურშენ ტრადიციონალურ პარტია შევქმნათ, ტრადიციონალურ. მა ვარ, მათ მიგეხვარებუთ თქვა. ქუგამგითო? ათე ტრადიციონალურ პარტიას შემლებნა დემოკრატიულ წესდებას ბრელ ენოჭარუ, გიორგი, სარგებელი ხოლო. თი წესდებას ბრელ ენოჭარუ, გიჩქუდან. თი დემოკრატიულ წესდებას ენოჭარუ თიჯგუა პუნქტებ, ნამუთ ამდღა ოკო, საჭირო რე თენა, ამდღანერ ცხოვრებას საჭირო რე. თენა ხოლო იბგებუათ ოკო ჩქი. დავით აღმაშენებელს გიორგიქ უწუ, ქიმერთია დო ყიფჩაღი ქიმიჸონია მაჟია ოსურო. წარმოდგინი ქუგაფნანო? ოსურ ჸუნს, ქრისტიან რე დავით აღმაშენებელი. ჰოდო გიორგიქ მაჟია ოსურ ქუმაჸუნაფუ, ყიფჩაღ. მაჟია ოსურ, წარმოდგინი, ხოლო ყიფჩაღ. წარმოდგინი ქუგაფნანო? Язычник, რუსული, ყიფჩაღ, კერპთაყვანისმცემელ. მუშენ მაჸუნაფუ თენა გიორგიქ? მუშენ მაჸუნაფუ და, 40000 მუდა ჸუნდუ ჯარი თიშ მუმას. აჩუქუ, გიორგის, 40000 ჯარ აჩუქუ ჩქუნა. ჭყუდა, ჭყუდა დო ათავრეშე დიჭყუ თენა დო წმინდან რე ამდღა გიორგი. მი რე წინააღმდეგ? ქორენო მითინ? წმინდა ვარენო გიორგი? წმინდა გიორგი რენო, მინა, დავით ვარენო წმინდა? ჰოდა ათეშგურშენ ჩქი ოკო ვორდათ, ჭარუ, სახარება ჭარუნს, ჭარუ თენა წმინდა წერილს, თქვა ოკო რდათია ალალ ტორონჯიჯგუა დო გონიერ გვერჯგუა. ქუგამგითო, მუშა რე საქმე? ჩქი ოკო იბგებუათ თი დემოკრატიულ სასომებში, აბა 80% დემოკრატიულ სასომებში ომორჩილ ამდღა დო ჩქი ასე დემოკრატიულ სასომებში მოათხოზათინ, ხალხი შეინდებ. ქუგამგითო? ენა აშო ხოლო ვეშილებე. ჩქი ეთი მუდებ, სარგებელებ გეშებღათ ოკო აშო თი დემოკრატიულ წესდებებშე, გეშებღათ ოკო და ტრადიციონალურ უნდა შევქმნათ ოკო, ქიგვოდვათ ოკო, დავუშვათ, ტრადიციონალური, ხო, დავუშვათ, კოლხურ ტრადიციონალური პარტია, მარა დემოკრატიული პალეზნი, ჯგირი მუდგარენ გეშებღათ თევრე აშო და ქენობდვათ ათაქ ვიშო. ქუგამგითო? მუშენდა ჩქი განხშა მაფუნა გიორნაფა, ჩქი ასე რადიკალურო, ფანატიკურო ვამალენა. ქუგამგითო, მუშა რე საქმე? ათეშგურშენ ჩქი, იურა, თასუნს ეთევრე გემჭოფათ, იურა, თასუნს ეთევრე გემჭოფათ სარგებელ. ინა თასუნს, ინა გემჭოფათ, ინა თასუნს, ინა გემჭოფათ დო შევქმნათ, ვარა ასე ჩქი მუდებ, წმინდანებ ვავორეთ დო ვადმანწყენა ჩქი, მუთი ჯოხონ, წმინდა ცხოვრება. ართუცვას ჩქონდა ვეგმანჭირენ ავრე, ვავორეთ რობოტებ. მა ის ვებჩიებუქ, მარა მიმართულება მებჩათ, მაგ ტრადიციონალური მიმართულება. ხო, იბგებუათ, იბდათ. რუსი ტრადიციონალისტებს მობღოლივათ, რუსიშ. რუსებს დანებით დუდი. რუსიშ ტრადიციონალისტებს, რუსიშ ტრადიციონალისტებს მა შეთვევხვადუ მუშა მოსკოვს. რუსიშ ტრადიციონალისტებს, ქიმერთეს დო მუდა მუთი ჯოხონ, მიდა მუთი ჯოხო, გლაზიევ დო მიდა მუთი ჯოხონ, ათე მიდა, სურკოვ, გლაზიევ დო სურკოვ ართიანს ხე ქიმოგიმჯია დახე. თინა მირაგად, იურა, გლაზიევ, დო მუშენდა ჩქი წინააღმდეგ ვორდითია საქართველოშ გაქუცმაცებაშ. თექ მოხვალ 2008 წანას დო ხეს მეგამჩაფე. ტრადიციონალისტებს გაუქმეს სამარგალოშ სამთავრო, რუს ტრადიციონალისტებს გაუქმეს. ის დანებს ი დუდი, ი რუსიშ ამბეს დუანებათ ჩქი დუდი, ჩქი ვარ მიღუნა ჩქი სიტუაცია. დუანებათ, მაქ დუდ დუანებათ გლაზევს დუდ. გლაზევ ვემიბღათ აშო, ვემიპონათ ზუგიდიშა გლაზევ. ხო, მი გირაგად სი გლაზევ მიონია, მი გირაგად? მი გირაგად და იმღება. ჩქი იბჭყანთ ათაშ, ათეცალი წინადადება რე თაქ, ნამდა ჩქინ პოლიტიკურ პარტიას იჩიებუდი, ტრადიციონალისტობა რე ართ მუდგარენ ელემენტი. ჩქინ პრობლემა მუ რე? პრობლემა რე ჩქინ სამარგალოშ პოლიტიკურ სტატუს, ნამუთ რუსეთიშ ოკუპაციათ მემდინეს 1867 წანას. ენა ართ პრობლემა. მაჟია პრობლემა რე მელენ სამარგალო, დინაფილ ტერიტორია, დო უკულ მაღურუ ნინა, დო უკულ პოლიტიკა დო უკულ ეკონომიკა. ენა პარტიაშ ოქიმინალ საქვარი. ათენა რე პარტია. ანუ წესდებას ოკო რდას აღნიშნულ, წესდებას თენა პუნქტებით ოკო რდას, ოკო აღნიშნულ რდას, ოკო მიმართულება, ქუგამგითო? წესდება შექმნეს. მა თაქ ჩქი ფონდ გომწყითინ 60 კოჩ პუნდ მა თაქ, 60 კოჩი კრება, ქუგამგითო? თაქ ჩქინ ხოლო მითიშა ფარა ვამშაყარუ, ჩქიმ ხარჯიშა იპი. ოდო შექმნით უნდა, მურთი ჯოხონ, არძო წინადადებებ გემშე, ქუგამგითო მუშა რე საქმე? დო შექმნით ათე მუდა, ფონდი კოლხეთიშ წესდებას მუ ენოჭარუნ თინა, ათაქ შექმნით კრება. ათეშ გუშენ კრება რე საჭირო, კრება, ასე კონფერენცია, რომ მუგანს იჩებუქ სი, გიორგი, გომოჭყორდ სახე. კონგრეს. ათე კონგრესის მორთას ოკო არძო ქარღათით მუშ წინადადება, ქუგამგითო? ოდო ათე კონგრესის ამარ წესდება შექმნას ოკო, კონგრესი შექმნას ოკო წესდება. ქუგამგითო? ბაბაჩია, მა ფიფქრენქ, ტერიტორიალურო ოკო იშაყარას ხალხიქ, ესე იგი არძა რაიონებშე, მარტვილიშ რაიონ რე, ფუთიში, ჩხოროწყუში, არძაშე ოკო რდას წარმომადგენელი დო თიწკუმა იი, საზღვარგარეთშე ხოლო ოკო რდას წარმომადგენელი დო თიწკუმა იი ლეგიტიმურ კონგრესი. გიორგი, ასე სი იჩიებუქუნ თენა რე, გიჩქუნო მუ რენ? მუჭო გიწუა ასე ვეგეწყინასინ თიშგუშენ, თენა რე თეორია სიტუაცია. ასე პრაქტიკულო, ხომ ჩქი ასე პრაქტიკულო, მა ასე კრება ვაკეთათ ლაზარეშ დღას. თუ შხვადაშხვა რეგიონებშე მორთეს თაქ, შკა გომწყენა თინა, ქუგამგიო? ხოლო ვაბაღ ფარაქ. ენა სი ასე ხალხი ხო რე, მარა სი ენა ავტობუსებ გიორინუე ოკო, მერთას ოკო, მიონე ოკო. სი მასას, მასა მუ რე გიჩქუნო სი? მასას აკოშ გუმონჯა უჭირს. ამდღა 4 მანათ ღირ, უკვე 3 მანათ მუგან ღირ ბენზინ, ქუგამგიო? ათე გუშენ გომწყით ჩქი ფონდი დო ურაგადუდ ნამდა 10-10 მანათ გემშეღით თუთას, ქუგამგითო მუშა რე საქმე? დო ათე ორგანიზაცია ხო რე საჭირო, ხალხი რე მაუნაფალ, ხალხი რე აწაუნალი რე, ქუგამგიო, წოხოლე. ასე ჩქი გეგნომჭყადით დო ათაქ სი იჩებუქუნ თენა, წანენჯიხა, აბაშა, თენა, თინა დო ირდიხას მზათი, მინიმუმ 20-30 კოჩ მზათი მაულარო აშო. ირდიხას ავტობუს ოკო, თითო-თითო ავტობუსი. ეგ ვაგუანჭ მა ეს, მურთი ჯოხონ, არძოს თო მა ირდიხას პუნს, გიო, კათა. ქოთ აბაშას პუნს, ქოთ ფუთის პუნს დო ქოთ შხვა ირდიხას რეგიონებს მა პუნს კათა, ქუგამგიო? მარა თე კათა მუნდებ ვარენა, მურთი ჯოხონ, სიტუაცია დო ავტობუს გოუტევა მე უკვე და ამა ორეთია ჩქი. გოუტე, ჯგირ, ბოშო, გოუტვარა. ო, გასაგებ რე, გასაგები. მარა ენა აუცილებელო შხვადაშხვა რეგიონშე რე აუცილებელო კათა. კონგრესის აზრ ვაუღუ, შხვადაშხვა რეგიონებშე მორთას ოკო კათა, თქვა. თეს თანხა ოკო. ო, მარა საჭირო რე, პირველ დიდ შაყარუაქ მორთას ოკო, მუშენდა ვეუ შხვადაშხვა რეგიონებიშ წარმომადგენელქ სამარგალოშ და ლეგიტიმურ ვეიი. ეს ჩქი ზუგდი თანხა წურბელაცალო ეშაწურბელებულ აფნა დო თაქ რე არძო ე თანხა დო სი მი მერჩანს ე თანხას? ვარწყექო, ხონა ვენაფინე სამარგალოს ხალხის წინ თეშ რე. აი, მა ხო იფჩიებუდ თეს თიმ წოხლენ დღალებს. ვარე თი საშუალება, კოჩქ კუჩხის ვეგედირთასინ თეშ, ათნა ხელოვნურო რე შექმნილ ირფელი. ასე ათაქ მა ვორწყექ, კომენტარებს ხოლო უჯინექ, ქო ჯიმალებ, ზოგიერთის ევროპა ოკო, ზოგიერთის რუსეთ ოკო, ზოგიერთის კოსმოსშა ოკო მართალო ფურინუა მუდგარენ, მარა ჩქი ღორონთ წანან ფერ ხალხ ვორეთ. მოკონანო თენა ჩქიო თუ ვამოკონაო? ევროპაშა მიშურთო თუ სო მიშურთო? ღორონთ ოკო პწანდან პირველ რიგის. მა თაშ მუმორთ, შურ, წმინდა შურ ვაჯერს თი ადამიან მა ვამიჩქ შურო ადამიან ქორენო. ჩქი ასე მუშენ გომჩქინეს ონწეშ ნინა, ღორონქ მუშენ გომჩქინეს? ჩქი ღორონქ გომჩქინეს ონწეშ ნინა იფხვამათინ თიშენ, გეგამგითო? ჩქი მუშენ მოკონა ინა? ხო, ჩქი პაპუასებ ხო ვაურეთ? ნინა მუდაშ მუშენ იფხვამათ. ნინა თიშენ გარჩქინ ღორონქ ოხვამალო, ქუგამგითო? დო უკულ ირფელი, ტელევიზია, სკოლა, ირფელი თის ალათხოზ ფაშალცალო, ქუგამგითო მუშა რე საქმე? მიმართ პატივისცემა გენკიბრჩქინათ, მით ვორეთინ მარგალეფ, თეშით აკორღვაფილ, აკოცუმილ ვორეთ. სო ვორეთ ართო? ქენიბჯინათ არძოქ შურ დო გურშა, ქუორეთო ართო? პატივისცემა. შილებე მა ღორონთ წანდას დო შხვა მუდგარე ვაპწანდას, ენა ჩქიმ აზროვნება რე დო ჩქიმ ინა რე, მარა სი მა პატიცემა ართიანიშ ვეუდა მუთუნ ვეიჩურს. პანტე. მარა ასე მა მაგალითო მუშენ მიშაფუ მა თან თქვანდა, უმოს არძოშ უმოს პირველ თინა ნამდა გინა ქობძირი, ირაკლი. ოდო მა ფთქვი, ირაკლის თავრე ვარა ქუდურაგადუა მაქ დო ვიშო მენტუ. ბოში, ენა ვარე, ენა ვარე ჯგირი სიტუაცია. მა ის ქუგობლუაბდა, ჩქიმ სქუაშ მახანა ბაღანა რე დო ის მა ქუგობლუაბდა. თინა შურო ვარე ასე, თეშ მუდგარენებს ორთუქ, მა ის განწყის გიორნაფალი. შურო ვარე ასე. ოდო ათის მუშას მომდარე. მოკონანია ვა იფჩიებუთინ, ღებულენანო თე ევროპაშა თის, მუშე ვაპკითხულენთ? პანტე. მუდგარენშა გეგნობრთით ასე გაუგებრული მუდაშა, ჩიებაშა. რეგლამენტია, რეგლამენტია, სი მარჩქილე, მუს იჩიებუქ, სიტყვაშ ამბეს იჩიებუქ დო არც ინა მოკო, ათაქ ჭარუნა კომენტარებს, რელიგია დო პოლიტიკა აკიკათუნ თექ დინუნია ქიანა. ჩქი ვებჩიებუთ რელიგია დო პოლიტიკაშ შერევას. ვებჩიებუთ. გიორგი, გიორგი, ადრე ქომრჩქილ, გიორგი, თინას პასუხის მა მეფჩა. თი ხალხ ნამუთ ათე ჭარუნსუნ შორს რენა ვაბშე საერთოდ რელიგიაშე, გიორგი, მუშენდა ვა არსებენს, ვა არსებენს ღორონთიშ უმშო, მუთუნ პოლიტიკურ მოძრაობას ვაუღუ მარდი. ქუგამგი დო მარა ენა ათეისტებს, 80 წანას ათეისტებს თიჯგურა შენარგეს ნამდა ხალხი იჩიებ, ვარია, ენა რელიგია შხვა რენია დო სახელმწიფო შხვა რენია. მუჭო, ხოლო რელიგია სახელმწიფოს განწყის გიმარნაფალ რე, მარა ათეისტურ გრძნობა უღუნა, გიორგი. ემერ გერმანიას რე მაგალითო ქრისტიანული დემოკრატიული პარტია, უკვე 20 წანა თუ 30 წანაშ მეტ უკინებუ ხელისუფლება გერმანიას, არძაშ უმოს მანგარ ქიანას. გიორგი, ნამუს ვაწანდუო ღორონთ? თამარ მეფეს ვაწანდუო, დავითის ვაწანდუო ღორონთ? ღორონთიშ სახელით მიშ ხალხი დო ინას მუწოხურუდ ინას მინდორს ყამათ დო ხო, მარა ენა ასე პირად საქმე რე დო პირველ ლაივს ჩქინა მთავარი რე, ბაბაჩია, ადამიანს ღორონთ ვარენო, ადამიანს ვარენ, თი ადამიან ღურელ ადამიანი რე. ღორონთ ვარე ადამიანს, თი ადამიან ღურელო, გარდაცვლილო ხოლო მუშ კაცი. რელიგია, რელიგია რე ჩქინო უპირველეს ყოვლის. ჩქი ასე იფჩიებუდით ნინაშ ამბეს, რელიგია უპირველეს ყოვლისა რე დო თინწკუმა მიჩქუდან ოკო ნამდა ჩქი ნინა ვაიჩიებუქ, იურა, თი ნინა მიქ მერჩ, ბო, სი? ღორონთქ მერჩ თი ნინა. ხო, იურა, გაგზე. ვა, მუ ვაგრძელა, ჩქი პოლიტიკაშენ იფჩიებუთო, რელიგია თემატიკა მიღუნა დისკუსია. ვეშილებე, შხვადოშხვა ვეშილებე, ვეშილებე, იურა, სი პროსტო შორს რექ თე საქმეს. ვეშილებე ნამდა რელიგია, ვა, ქომრჩქილ, რელიგია, სი ქომრჩქილ, მა გირაგადუქ, სი ქომრჩქილ. მა სი თაქ ვარდიებო ჩქიმწკუმა ჸუდეს დო თაქ ვამიღუდეს დო ჩქი ხოლო ჩიება, ართ ბირწანაშ უკახალე, ქომრჩქილ აშო. მა სი გირაგადუქ ნამდა რელიგია ვეშილებე ჩათხინაფა, ვეშილებე, რწმენა ვაჩუთხინუე ოკო სახელმწიფო სტრუქტურას, სახელმწიფო სტრუქტურას. შეკრული ვარდას ოკო, ეკლესია ვარდას ოკო სახელმწიფო შეკრული. ქუგამგი დო მა ვამიღ უფლება, პოლიტიკურ ლიდერ ვორდე, ეშ უფლება ვამიღ, მარა სი, გიორგი, დაუშვათ მა ალაიდირთუქ, დაუშვათ, ვარა იურას ალაიდირთუქ, რდას ლიდერინ, მარა ვაკეთ თიქ თინა მუთ დეპირ ხალხის, ვაკეთუნ, მა მოვთხინ უკულ პასუხი, მუშენ მა ვავორექ შეკრულ სქანწკუმა. სოთინ ვარე და კანონს თენა ვარე ასე. ვაიჩქუ სი, იურა, ვაიჩქუ, იურა, ვაიჩქუ სი, თელი ევროპა თაშ გერე. მა ასე ევროპას ნებისმიერ ეპისკოპოსი, ასე მა 2018-ს მიღუდ შეხვედრეფ საფრანგეთის ეპისკოპოსეფწკუმა, მიკეთ შეხვედრეფ, მუჭო ჯოხონ, კახა ალშიბაიაქ თექ ქიანაშ ბაი და ხალხ შაყარუ. ოდო მიღუდ ეპისკოპოსეფწკუმა შეხვედრა, ქუგამგი დო ეპისკოპოსეფ მუს იჩიებუნა გოჩქუნო ევროპას, სქან ევროპას? იჩიებუნა თის ნამდა მერი დო ქალაქიშ გუბერნატორია. ჩქიმ რუსეთ მუშენ რე, ბო, სქან რუსეთ დო ჩქიმ რუსეთ აბა მუშენ? სი რე იჩიებუქ აბა. სი რე იჩიებუქ ევროპას ვარენია თენა დო ვაიჩქ მუ რე ევროპას, დღას ვარენია თენა. ქომრჩქილ, ვარე მარა საქართველოს ვარე ათენა. ქომრჩქილ აშო, ქომრჩქილ, ეპისკოპოსიქ მუ თქუნ თის გირაგადუქ, ქომრჩქილ, სი ვაგაგინ მუს გირაგადუქ დო ვაგაგინ. ქომრჩქილ აშო. ეპისკოპოსი მუს იჩიებუნა გოჩქუნო ევროპას? ჩქია ვაშ მიდგა, თქვა დღას ვეგედირთუთია განწყის, საბჭოთა კავშირიშ ქიანას დღას ვეგედირთუთია განწყის, სონდო ეკლესია რენია შეკრული სახელმწიფოწკუმა. დღას ვეგედირთუთია თქვა განწყის, მუშენ ეკლესია დღას ვარდასია ოკო შეკრული სახელმწიფოწკუმა, მარა სახელმწიფო მოღვაწეფია მუჟამ მუნეფიშ დაპირებას ვეშასრულენანიან, ჩქი თინეფს საეკლესიო სასამართლოშა იბჭანუანთია აშო ხალხიშ წოხოლე. ქუგამიგითო, ნუ კურთხევას ვავარზენთია ეკლესიაშა მინილანია. ათენა რე, ათენა რე ევროპა, ათენა რე, თიშენ რე თი მაღალ ეკონომიურო რენა თინე. მუშენ რენა? მუშენდა ართიანშა ოშქურნა, ეკლესიაშ სასამართლოშა ოშქურნა. კი, გიორგი, დო გუბერნატორს. ხო, გუბერნატორს, ხო. ასე, ბაბაჩია, ხო მარჩქილენა ათანა ირფელი დო ასე მა ვთქუანქ, ათე ჭიჭე ინა მოკო, იტოგი, მუჭო რე ქორთულო, მარგალურო ვამიჩქუ. ო, დაბოლოებაცალო. ბაბაჩიაქ მუშა რთუნ მთავარ საკითხი თქუ, აკოსგუმონჯუა ჩქინ, ხომ ქორე თაშ? ჩქინ ეფირ ხოლო, ამდღა ჩქი გიშაფრთით ლაივშან, თენა რე აკოსგუმონჯუაშ ინსტრუმენტი, მუშენდა ბაბაჩიაქ მუშელუ, იურა ქორე თაქ, ირაკლიქ მუშელუ, იშო-იშო ხოლო იფშაყარუთ დო იფჩიებუთ დო ბრაგადანთ. ხომ ქორე თენა სწორ შარა, ბაბაჩია? ენა იურა ხოლო. მა თქვა ქუგოლუაფუდათ, იურა, სი ჩქიმდე ვეგეწყინას მუთუნ, თქვა ვაგეწყინათ მუთუნ მითინა. მა ვორექ ქირსეშ მეომარ. მა დღას ვეპიქ შეკრულ მითინ პოლიტიკაწკუმა, მითინ რუსეთია მირაგადვის თანევრინა, მითინ. დუანებათ ჩქი თეს დუდი, დუანებათ თე სისტემას დუდი, დუანებათ თე დემოკრატია-მემოკრატია, ჩქი ჩქინ ტრადიციონალურ სიტუაცია გიშოკურცხინუათ. ჩქინ ტრადიციონალურ, ჩქინ დავით აღმაშენებელიშ შარა გებჭოფათ, თამარ მეფეშ შარა გებჭოფათ, ათე შარაშ გურშე მიშარული ღორონთქ თე ნინა. ქუგამიგითო? დო რელიგიას საერთო შეკვრა ვეშილებე, სახელმწიფო სტრუქტურაწკუმა ვეშილებე შეკვრა, ვარა აკონტროლას ოკო რელიგია, აკონტროლას ოკო, ხალხის ემსახურას სახელმწიფო სტრუქტურაქინ თიშენ. ამდღა მაკონტროლებელ ვაუნს ხალხის. ბიუჯეტის ენოხე საქართველოს საპატრიარქო, ეთმეჭოფუნს 30 მილიონს ბიუჯეტშე. უკულ მუ არაგადე საქართველოს საპატრიარქოს, მუჟამ 30 მილიონს გეჭოფუნსუნ? ქუგამიგითო მუშა რე საქმე? მა მიღუდ, 1990 ანთხის შემთავაზეს, პატრიარქწკუმა მიღუდ კონკრეტული ჩიება. ანთას ჩხოროშ ვითანთხის მა შემთავაზეს სასულიერო პირ გინებთიკონ. თექ, მარა თინეფ მა ხო მიჩქუდ, თქვა ენწკუმა ბაღანეფ რდით დო მა ხო მიჩქუდ მუჭო თინეფ ნტერ რენა, ჩქიმ ონწეშ ნინაშ ნტერ რენა. ქუგამიგითო მუშა რე საქმე? იფე გუმანადგურეს, მარა საერთოდ გუმანადგურეს დო ონტებელქ მა უთაურეში ჭიჭე ხანს. ათეშ გურშენ ნამდა შეკვრა ოყოდ ჩქიმ. ასე მა ვენმაშქვანა ციხეშა. ჩქიმ მუსმა მოურს, მუსმა მირეკნან კოჩ, ქუჩქუნანო თქვა? ზონებშე დო ციხეშე მირეკნა მა ირიათ: მეუფე, მუდგათინ ქუმორთ, მეუფე, მუდგათინ მონანიება მოკონა, შხვაშ ვაბჯერა. მა ვენმაშქვანა. მუშენდა შეკრული ვავორექ სახელმწიფოშ სტრუქტურას დო საპატრიარქოწკუმა ვავორექ შეკრულინ თიშენ. ქუგამიგითო მუშა რე? ბაბაჩია. ო, მიჩქუნა. ათენა კი ასე, ათეჯგუა სიტუაცია ასე სი ორთუ ათეჯგუა. ათენა ხშირას რე ოკეთებელი. ანა მა ჩუართ ასე დო ქობძირინ, თქვა წარმოდგინით, ვაგამნა არძო ხომ ქობძირი დო მუჭო მახიოლუნ, თეშ ხიოლებდას მა დო ჩქიმ მოთალემს იფე. ართ მარა რე, თეს იფჩიებუქ, ბაბაჩია, ართ მარა რე ათი სიტუაციაშ კეთება მოკონან დო იფსოფუდით დო ამდღა ამარ გვალო ჯგირო გიშელ დო ართიანს ვაუწყინებაფუათინ, გვალო ჯგირ ხოლო იჸი. დო მუშ კას რენია რელიგია. ვა, რაზე ვაწყინებაფუათ, ვარ, უწუათ, კი, პანთე, უწუათ კი, პის უწუათ ართიანს, ენა წყინება, ჭიჭე ბაღანებ ხო ვავორეთ, ბო, ჩქი. უწუათ ართიანს პის, მარა ენა დინახალე კინ ენა ვეგნიბღათ ოკო წყინება დო მუდგარენშა ვეგნიბღათ ოკო. ჩქი ართიანს ვაუწით დო იურაქ მომეწონ თიწკუმა, თაიშა თქუ ნამდა ქუდავა ჩქი რო ამაფერებ, მოაფერი ვართია ართიანს. ჩქი, მართალე თინა, ვემუეფარგუათ ოკო, ჩქი ართიანს ჩქი ოკო უწუათ პირდაპირ, კი, ათანე ათას თემას, მარა ჩქი ანა გურშა ვენიღე ოკო დო ვენიწყე ოკო ბოღმა. ბოღმა ბაბუშა ოკო ეს. სი მომრჩქილე, მა ხოლო მოირჩქილუა. ღორონთიშ უმშო მა, მუმი მა, ღორონთ გინატუ მთელ ჩქინ ქიანა დო ჩქინ ათი ირფელ ამდღანერ დღაშა ღორონთქ მიღუ. ბაბაჩია, მა ვამიჩქუნა რა. მა მიჩქუ ხვალე ართ ღორონთი, ღორონთიშ ინათ ვაკეთენთ ირფელს დო მომავალი თაობას ოკო გუნობჩათ იშო-იშო, ათიშ გურშენ ფხანდენთ, ვარა მის გუგონებენა ღორონთ ვარენია, არძოს წანს ღორონთი. ევროპას მუ რე, ინა ტრადიციული ოჯახეფ ვარენო, ღორონთ წანან ფერ ხალხ ვარენო? ჯოგობეო, სოდე დუმაპატიჟეს მა ევროპას ოჭკომალიშ ოჭკომშა, თექი მამაო ჩონოშ უმშო კოს ლუკა ვემუღე პიშა. ამარ ასე იფჩიებუქ პირდაპირ ეთერს, ამარ 2 რიცხვის იშაყარუ ხალხი, თითქმის მთელ საქორთუო იჸი თექ. ოდო ათინა შეურაცხყოფათ მიმორჩქ მა, საქორთუოს მართალო ინა, პიდარასტიაშ დღა აღნიშნას მიდგარენქინ. ენა საერთოდ მა ვამიჩქ, მართლმადიდებლურ ქიანას ათიჯგუა მუდგარენქ მუჭო ოკო მოხვადას დო ათის ნორმალურ ადამიანს უჯერსინ თიან, მა ვამიჩქ, ბო, მუშ სქუალეფ გათხუან, ბოშეფ კუნან თინეფ, თინა მიდგას ნორმალურო მიორჩქუ. ქეკუხუნუან მიდგაინს ქორენ ალა, ნორმალურ და. გიორგი, პანთე, გიორგი, ასე იურას ხოლო გირაგადუ: ღორონთ ვაწანსინ თი ხალხი ცოდა რე. ინა ვარე გლახა, ცოდა რენ, გიო, დო მარდი ვაუღუნა, ფენდა ვაუღუნა, გიო. ფენდა. ასე ჩქიმდა ქუმურს კოჩი, გინაჯინე ჩქიმ სქუალემს, ჩქიმ მოთალემს. მა მეულ მიდგარენშა, მაგადო, კი, მეულ ხომ ოჯახშა. ოჯახშა მეულინ, გიბჯინექ ასე ინაშ გუშევა მებე მუმულაზუნ, მუნერ სქუალეფ რე, მუნერ ნაყოფ რე. მუნერშე ენა ვაიღუ, ნაყოფ ვაიღუ, უნაყოფო კოჩ რექი, მუთუნ ვაი დაუშა ხომ, თიწკუმა შხვას ქუმურჩქილუე ოკო, თი ნაყოფ უღუნ თი კოს ქუმურჩქილუე ოკო, ქუგამიგიო მუშა რე საქმე? აბა მა სი ქუგადა, ქუმორთ ჩქიმდა ართ კოჩ დო ზუგიდარ დო მირაგად ათაშ, ათაშ ქიანას მიგარენს მირაგად დო მოგურუანს, ათაშ ვაკეთათია. მა უწი, ბაბა, სი უკვე 45 წანერ კოჩ რექ. ვართ ვინა ვარუნს, მუთუნ ვაჸუნს საერთოდ, მუთუნშა ვაგაფ მეჭირნაფილი, 35 წანერი კოჩ. სი ქორექ გონიერი-და, ხომ მუდენს ხომ ქიმიოჭირინუ ოკო, ბოში, 35 წანერი კოჩ რექ დო ბაღანა ვაჸუნს, მუთუნ ვარუნს საერთოდ, ნოლი რე. ხომ, დაუშვათ, ხვალე სქან კუჭიშო რექ. იწკუმა მე ბეროით მა ვუწი, ვარდა მოულ დო ჭკუას მოგურუას ოჯახაში ნებული, შე, მოგიჩქუ, აშ ვარე ნაბოჟა. მა სქუალეფ განთხილს გიორინე, დაუშვათ, სი მაშია, მა ვაუღუ ნიშნელობა. მოთალეფი ხომ, გედი ნაყოფი რე საჭირო. ასე ჩქიმ სქუა ნარკომან ქორდას დო ჩქიმ სქუა ნარკომანს დანებდუ, აპროზის ხოშუნას დაჟე, ჩქიმ სქუა ხომ ას ჩქიმ, ჩქიმ სქუა უკვე ნიტო რე, უკვე შხვა რე, უკვე მამა, მამლი, მეუბე მუსე, სი ვინანქ ტაქსი. სი, გიორგი, ქორექ ჩქიმდა მუნაული ათაქ დო ორწყექ მა მუშა მითოხექინ. ათე მა იჭა ოთახი, მა ჩქიმ ჸუდე რენა დო ჩქიმ ჸუდე ხოლო ხო ქოძირ, მარა ათაქ თიშენ მითოხექ, ნამდა ვავორექ არტისტი, ათაქ ათაშ რე საჭირო. ათეს შხვა მა ქუგამიგია. სი მა ქუმოძირე ოკო, სი მი რექინ. სი მა მუჟამ მიჭანუანქ, სი ლიდერობა გოკო, ხო, მაგალითო, მუდგარენ ლიდერი გოკო რდენ, ხო? იწკუმა სი ართშა ვარა, ართშა ვარა, ხუთშა ვარა ქომჭანე, ბო, ართშა სქან ჸუჩა ქომჭანე, ქუდმოხუნე სქან ჸუდეს, ართ ჭირქა ღვინ ქემოშუმაფე, ხო? კოლხურო, ტრადიციონალურო, ხო? ხომ ქიგებგათ ოკო ართიანს. თენა რე ჩქინ მარგალურ, კოლხურ, ტრადიციონალურ, კოჩ ჸუჩა ქიმიპატიჟე, ხომ, ოჯახშა დო ეთექ ნაყოფი, ჸოროფა, სიტიბა, მუდგარენს ორწყექ სი. სი სქან ოჯახიქ ვაგანწყუ, სქანი გოლი ვაფრო დო სი სქან ჸუდე დო ვეგანწყუ დო, სქან ჸუდე ვეგანწყუ-და, იწკუმა შხვას მუს მოთხინს. სი დო მუ შომიშასაფუქ საერთო. ხო, ბაბაჩია, თაშ რე. ამარ კონსტანტინე წურწუმია პუნა სტუმარო, პირველი ორე ჩქინწკუმა ლაივს, მოსკოვს ცხოვრენთ, ხომ? გიორგი, ბოდიში გაწუნ, სოიშახ დაჭყაფუანქინ, სპარტაკის ხოლო ოკო მუშულა დო მა გიშევლენქ დო გენშეონ სპარტაკ ხოლო. კი, хорошо, хорошо. შე, პანთე, მა გიშევლენ თქვა, გოგონა-და მა გიშევლენ თქვა, მუშენ. მინა რე აუცილებელი, მა ხოლო მოინტერეს მოსაზრება, მუს თქუანა დო მუშენ ოკო ვარდას, ბო, რელიგია, რდას ოკო, მუთუნ ვარე აქ იჯგუა. კი, ბაბაჩია, პანთე, ბოდიში, ბაბაჩიაქ თქუ გვალო ჯგირ, სწორი, აკოს გუმონჯუაშ ამბე დო ათენა რე მთავარი საკითხი დო თელშა ამდღა მაფნა მეჩამილი დასაწყისი. მუშენდა ამდღა ქოთ ირაკლი ქორდუ, ბაბაჩიაქ ამარ მუშელუ, იურა თაქ რდუ ჩქინწკუმა, ასე გიშელუ დო ათენა რე პირველი მერცხალი, პირველი მაჭირხოლია, თქუანა მარგალეფინ, დეჟდო თენა ოკო გენშეონ სპარტაკ, მა ხოლო მოინტერეს დო სპარტაკი დასურ გუმაჭყონას დო მოინტერეს ნიკოჩიშ აზრი ხოლო. კი. გიორგი, აზრის, ბოდიში. ენა პირველი მერცხალი ქოენა სქან გვერდის, მარა ეჯგუეფი ბრელშა მაფნა გაკეთებული, ეჯგუა სიტუაცია. თქვანი ლაივეფს მა ირიათო ვუჯინექ დო ურჩქილექ დო მიჩქუ. ბრელი წანა რე თქვა ენა მერუნა დო მიჩქუ დო ბრელს ურჩქილექ, მა ხოლო მობწონს დო ურჩქილექ. თი ნინაშ გუშენი. კონსტანტინე, კონსტანტინეს ქურჩქილათ რაგა, კონსტანტინე. ხო, კონსტანტინე, ზოჯით. გომორძგუა თქვან. კონსტანტინე, ქოთქვით, ქოთქვით, ვერჩქილე მუთუნ. ვერჩქილენო ხმა? ვარე თქვან ხმა, ვერჩქილე. ხმა ვერჩქილე, ხმა. ო, ქოზოჯით, გირჩქილეთ. ხარვეზეფი უღუ რა, ეს ნორმალურია, შილებე რაგადი, ქო. გირჩქილეთ. გირჩქილება, ქო. გირჩქილეთ, თქვან სიტყვა ქოთქვით, თქვან შესავალი. მუს ფიქრენთ ე ირფელ, რა გაჩეთ, ბრელხანს მირჩქილედით დო ასე ჩქი ქოირჩქილეთ. გუთმოჭკადუნს ალბათ, ვარ, ხარვეზო ხმა. ო, ვეშმურს ალბათ. სწორე, ენას ოკო მუშულა, მარა ვაორწყექ სპარტაკის. სპარტაკის ვაორწყექ. ხო, მანგარ ხარვეზი. ირჩქილე, კონსტანტინეშ ხონარს იფჩქილექ მა მაგალითო. ხო, მა ხოლო იფჩქილექ, ხო, მარა თქვა ქოთქვით, ქოთქვით დო ჩქი გირჩქილეთ. კონსტანტინე, ქოთქვით. ხოლო გომორძგუა არძას. ხო. ესე იგი, მუშოკო რაგადი, არძაშ უმოს მთავარიე ჩქინი კონსოლიდაცია დო აკოს გუმონჯუა, მუშოკო რაგადი, არძაშ უმოს უმთავრესი და მუშაობს ვარო, ჩქი ართო ქიბიტონ დისხვა, ჩქინ ძალას უკვე უღ აზრი და მითინს ვაწარინე ჩქინ ძალაშა მუჭოთ თაშინ და თენა არძაშ უმოს მთავარ, მა თაშ გიმეგე მაგალითო. ანუ ართიანს, ბატონ, თქვა თვითონ დღეშ ართიანს ჭიჭე დაუთმათ ოკო ართიანს და ქიმერთათ ოკო ართ შარაშა, ნამ შარა მემიჸონა სწორ შარაშან, ანუ არძაშ უმოს მთავარ, მა თაშ გიმეგე მაგალითო. ანუ, მუშოკო რაგადი, კურთხევას დიდ ძალა უღ დო კურთხევაშ უმუშო ჩქინი მუთუნ ქმედებას მარდი ვაღვენუ დო მანგარ ძნელი კურთხევაშ უმუშო, მა ხოლო თაშ გიმეგე მაგალითო. აუცილებელი საჭირო, მუშოკო რაგადი, კურთხევა ძალა, მანგარ ძალა რე დო თი ძალაშ უმუშო ჩქი მანგარო გამჭირდუნა მუჭოთ თაშინ. ხო, თაშ რე, თაშ რე. ასე ღორონთის ვაწანსუნ თი კოს ხოლო გაუჭირდუ, მუშოკო რაგადი, ესე იგი რო უჭირს, ხო, ხო დო მაგალითო თენა თეში გარით აზრეფი, ჩქინ აზრეფი უმოს დონწყილო, უმოს მშვიდ ფორმას, უმოსო ართიანს გოუზიარათ, ჩქი დო ჩქი ვაკეთათ საქმე, ნამ საქმეთ ჩქინი მომავალ თაობას წუმადირთუნ, ანა რე მთავარი, ართ-ართი მთავარი ალბათ ჩქინი მამოძრავებელი ძალა, ანუ ნამ ძალა ჩქინ მოქმედენს ალბათ დო მის მუჭო შეულებუნ თიშ მიხედვით მაგალითო. მთავარი შურ დო გურ ქინოდვა, ნამ საქმე ვაუ მუშება, მუდგა საქმეს შურ დო გურ ვენოის თი საქმეშა, თი საქმეს ხოლო ვაუღ მუთუნ წინსვლა დო მარდი, მუშოკო რაგადი. ხო, ნამდა ართიანს უმოსი დო უმოსი, ხოლო ართშა ოკო ბთქუა, ნამდა ართიანიში პაექრობა დო ართიანიში თიში გიმოხანტუა, ნამდა მა უმოსო მიჩქუ დო სი ნაკლებო გიჩქუ დო სი მუდგა, ათენა ართიანს დოგურუათ ოკო ჩქი დიო, მუშენდა ჩქი ახალი დუნაჭყეფი მაფუნა, ბაბაჩია მართალს იჩიე, ბაბაჩია მუდა წანა რე თე საქმეს რე დო უღ გამოცდილება ქიანაშ მაშხვა, ხო? თის გუწუღათ ოკო უმეტაშწილო თიშ გამოცდილება, თენა ჩქინ მოქმედებას მეჩანს მუხტის დო თი მუხტი მიღანს შედეგის. აბა მუჭო იჸი, თაშ რე რა, ცხოვრება თაშ რე გენწყილი. მიდგას უჩქუნ თის გუწუღენი ოკო, ღორონთიში ქუგარზენს, თი უჩქუნ თის თი კოჩდა, თენა ხო ბრელს ნიშნენს დო ჩქი გებზიარათ ოკო ნამუს, თი ნამ აზრით, ნამ აზრი მომიღანა დადებით შედეგისენ, მუდგაინ შედეგის, მუდგაინ ნაყოფის მუჩანან. ოდო თეს, მუშოკო, ღორონთიშ მარდიშ უმუშო თენა მგონი შურო აზრი ხოლო ვაუღუ, საერთოდ შილებე საერთოდ ართიანს ხოლო დობჸვილუათ, ემან ღორონთიშ მარდი ვეიჸინ თის გუმა, მუშენდა შედეგი ვეიჸი. მა თაშ მჯერს მაგალითო, არძას მუშ აზრი უღ, მუშოკო რაგადი, მარა ღორონთიშ მარდი არძაშ უმოს მამოძრავებელი ძალა მუდგას, любой საქმეს, მუშოკო რაგადი. ასე, კონსტანტინე, ართ მომენტი, მოკო არძაწკუმა მოკო, უმოს ხოლოს ვორდე მოკო, თქვანწკუმა ვორდენ დო ჩქი საქორთუოს ხოლო აკოფხვადუთ, მუშოკო რაგადი, სამარგალოს, იბერია. სი, კოსტა, იბერიას, მოკლედ, იბერიას. ვარო, იბერიას. ასე ართ მუდგარენ მოკო გიწუენ, ნამდა პირველ რიგის ნამდა თინა, ნამდა შურ დო გურითიავა ხომ ქიჩიებუქ, სი აფიქსირენქ, ნამდა ირფელს შურ დო გურით მობკიდათია ოკო ხე. ხომ აფიქსირეთ თეს კონკრეტულო, თაშ გებგი მა. ასე უჯინი სი, მუშა რე თაქ პრობლემა. შურ დო გურით ენოდვანა საქმეს, დაუშვათ, სოდომელეფი ხოლო, უღირსო ხალხი ხოლო, თინეფი მუს ოგინანა, თი შურ დო გურით ორთუნა. ქეგიო, მუდგას ოგინანა. ათეშ გურშენ ჩქი ეფჭოფათ ოკო საზომი, მუს ენობდვათ შური დო გური. ათე საზომი რე ეჭარილი ჯულიშ კანონს, მართლმადიდებლეფი ქუვორეთდა. ქუჩიოგურ. კათოლიკემს მუნეფიშ ჯულიშ კანონი უღ. ათეშ გურშენ ჩქი შურ დო გურ ქენობდვათ ოკო, სი იჩიებუქუნ თეს, ნაყოფი ქიფშუათ ნაყოფინ, ქენობდვათ ოკო ჩქინ მართალიშ მადიდებელეფიშ ჯულიშ კანონს. ქუგამგიო? ოდო ეთევრეშე დიპჭყათ ოკო движение. ეთინა, ოდო უკული ნაყოფი მაღვენ. ქუგამგიო, მუშა რე საქმე? ჯიმა, მუჟამ ქომწინქ, ნამდა ვა, ბო, გუმაცა, ე ბოში, რელიგია ვარ, დმანერ თუ რელიგია ვარ, ჩქი სახელმწიფო ამბეს მებკიდათია ხეოვა, სახელმწიფო ამბე სოვრე მორთ რელიგიაშ უმუშო? ღორონქ აკურთხ პირველ მეფე. მაჟია მეფე, მასმა მეფე, არძო ღორონქ აკურთხ. ქუგამგიო? ღორონთიშ კურთხევაშ უმუშო სოვრე მორთუ ე სახელმწიფოქ? სახელმწიფო ხალხი ხომ მითხუ, მითხუნ ღორონქ ჯერ აბა დო ქიმეჩ. სახელმწიფო სტრუქტურა ღორონქ შექმუ თენა. სახელმწიფო შექმუ ღორონქ. ათენა ვაკონა თენა ირჩქილანი. ქუგამგიო? მარა თაქ მაჟია მუ რე. ათე საეკლესიო არქიეპისკოპოსეფი, მღვდელეფიშ ამბე ვა რე, მღვდელეფი, ენეფი ეპისკოპოსებს მორჩილნა დო ეპისკოპოსები ვარდან ოკო შეკრული სახელმწიფო სტრუქტურას, კონსტანტინე. ქუგამგიო? ათე მა ოკო რდას ხალხი დო სახელმწიფო შქას. მუთუნ მატერიალურო ხოლო ვარდას ოკო დამოკიდებული. მუთუნით ვარდას ოკო დამოკიდებული. ამდღა ევროპა თაშ რე, მაგალით ევროპა, ვახონ იძახუ ჩქი, ევროპა თაშ რე, დო პოსტსაბჭოთა კავშირიშ ქიანებს, 15 ქიანებ ხომ ქორე პოსტსაბჭოთა, ირდიხას ეკლესია შეკრული სახელმწიფოს. ათენა რე ჩქინ პირველ პრობლემა. ჩქინ შრომას ფენდა ვაუღჷ, გუშენა ჩქინ ეკლესიებ არძო შეკრული სახელმწიფო სტრუქტურას. ათეშ გუშენ ჩქი ოკო ათნა ხოლო იფიქრათ ოკო, ნამდა შევქმნათ ოკო, ჩქი აღვადგინათ ოკო, გიშოკურცხინუათ, განთხის გივორინუათ ოკო ჩქინ ონწეშ ნინა დო ჩქინ ოხვამე. ნამუთ ვარდას ოკო შეკრულ ნამთინ პოლიტიკურ ორგანიზაციას, მარა აკურთხას ოკო, თი პოლიტიკურ ორგანიზაციაშ წესდება ქორე ხალხიშო ჯგირ-და. ქუგამგით დო, ხალხიშო ქორე თინა ჯგირ-და, ვაწინააღმდეგ, ღორონს ვაწინააღმდეგუ-და. თი წესდება ვაწინააღმდეგ ღორონს-და, კურთხევა დო ალათხოს დო ირიათო იხვამანს ოკო, მაგალითო. ირიათო იხვამანს ოკო არქიეგამ, და ეთი პოლიტიკური, მუდა, ჯგუფი განთხის გიერით ასე. გუშენდა კათა საკეთილდღეო. ოდო ასე, მაგალითო, ღვინჯილია, იურა მუ გვარე? ღვინჯილია, მუ გვარე იურა? ღვინჯილია. იურა ღვინჯილია თარკუნდ, მა მუნაულა რე ჩქიმდა დო უჩქი, მარა ღვინჯილიაწკუმა მა ვამაგორ, მუდა, მურთი ჯოხონ, კონტაქტი, გუშენდა კონკრეტულო ოწინააღმდეგ რელიგიას. გეგიო? კონკრეტულო იციე, ნამდა რელიგია მუთუნშქას ვარენია საერთოდ. გამგიო? ათე კოჩ, მა ინა მაიშო გოიფხვამა, ინა კოლხი რე, ინა ჩქიმ სულიერ სქუა რე, აზრის ვარენ თეშ. მა ინა, იშ დონთხაფა, ნებისმიერ კოლხიშ დონთხაფა ჩქიმ დონთხაფა. ოდო მა ინა მოფერეფერე ვადმარაგად, შენდა მა ჭიჭე მუჭო მუმა სქუას ურაგად, ხომ, დაუშვათ, შოსკას მინდა შენს ნგარენი, ენა მა ინა ვეშებ მტერხო ვამაბოშინა, და კოლხი რე, ჩქიმ რე. მა მითის ვემებჩა ი შხვას, ხომ, დაუშვათ, შხვაშო ქიგებგე, მითი თურქი ქიმნაკათას და ღამდი ქიმნაკათას ღვინჯილიასი, მა მეულ თექ დო მა ალუდირთუ, ხომ, დაუშვათ. ოდო ათეშ გუშენ ენა ჩქიმდე ვეგეწყინან ოკო თქვა. ჩქიმდე მუთუნ ვეგეწყინან ოკო დო მუთუნ გაუგებარ ქორე-და, მა შეკითხვა მუჩათ ოკო, შეკითხვა, ათნა მუშენ რე თაშ. მა მაგალითო მეზობლებ, ასე მაგალითო მეგობრებ, ჯიმაკათა, მა აშო ვადაბბადებე, მა მოსკოვს ქოფცხოვრენდ თითქმის 30 წანას, ოდო მა აშო ვადაბბადებე ასე, მარა ასე უჯინი, მუშა რე საქმე. მა ამდღა ვემართე თი მეზობელშა, თი ნათესეშა, თი მეგობარშა, ნამუთ ჩქიმ ტიტულს ვაჩინებულენსინ. ვემართე, ვამიღუ უფლება. ქუგამგიო? ენა კანონი რე თე, ენა ჩქიმ კაპრიზ ვარ. ასე მიდა ვარდუკო თაქ მუნაულა ჩქიმდა, გიორგი ვარდუკო მუნაულა დო ვამჩინებულენდუკო, მა ხო მა ვემშებ. უშენდა ვამიღუ უფლება. ქუგამგიო? მა ჩქიმ ტიტულს ვაჩინებულენსინ, ტიტულს, ნამუთ ღორონთშე მაფ მოჩამილინ, ხომ, დაუშვათ, თის ვაჩინებულენსინ, თექ მა ჩქიმ ჯიმაშ უჩა ვამიღუ უფლება მებრთენ მა, თინა ვაჩინებულენს ტიტულს-და. კანონი რე, ვამიღუ უფლება. ხო, მა უკრაინაშე ქუმობთი დო ქუმობთი თქვანდა, ხომ ქორე თაშ? ხო, გასაგებ რე. ოდო ათეშ გურშენ ასე აქციებ რე, მუდგარენებ რე, აქციებ ვარ, მა იფჩიებუქ, ნამდა ასე 22 არგუსოს თელ, არძო მსოფლიოს მუდგორეთ ში კოლხენებინ, არძო შონებ, მარგალებ დო ლაზეფინ, ირიათო თის ოცადუქ, 22 არგუსოს მუთუნ ვარდუ, კონსტან, მუთუნ ვარდუ, თექ მა დიფს 2000 წანას დიფს თექ გილუდა. უფულუნდეს ირკოს, უფულუნდეს თექ სვანჯუ, მატათაშ სვანჯუ, უფულუნდეს ირკოს. დო მა დიფ გილუდა თექ დო მა დიფ ხვამა დო ასე თექ რესტორანი, დი რესტორან დუოკილაფე, გეგიო, დო მუზეუმ რე ასე. ოდო თექ ასე უნდა გედგ სამრეკლო თი ადგილს. ოდო ჩქიმ ჯიმაკოჩ, ჩქიმ შკოლნიკი, სერგო ქირია, ვიცე-პოლკოვნიკ უშიშროებაში, ბათუმიში, გეგიო, გახანგებული, ირფელი მიჩქუდუა დო თენა ვანომჩქვენია უშიშროება, კაგებეს მუშენ ვერკოთ, დო თინა მა მიბონ თექ, ოთი ქოდომყვან მა მანქანათ, დო ჯიმაკოჩ, ჩქიმ შკოლნიკი. წამოდგინი, გვაფნა მუჭო ფულუნდეს თესი. მუჭო 12 მოციქულშე ართ მოციქულ თაქ მისვანჯნა ჩქი. ათენა რე თემა. ქუგამგინ დო დო მუჟამ ათეს მუკი-მუკი იყო ვაკეთათ, ათეს გუოხობათ ოკო. ღორონთიშ მუკი-მუკი იყო იმომზრავათ, კონსტანტინე. ბაბაჩია, ბატონ სპარტაკ სახოკია ხოლო ძიუთ, ამდღაშა ვეცად მუშ აონაფას დო ასე ჩუართით. სპარტაკ სახოკია, გომორძგუა თქვან დო სახოკიებშა. საერთო სახოკიებშა ღორონშა მინიჭებულ, მუდა, მურთი ჯოხონ, თანგუა დო, მუდა, გიორგი სახოკია მუ გაფჷნა? ვარა, სახოკიებ რე წალენჯიხა დო სენაკარე. ხო, მარა. ჯიმალებიშ შთარე, არ ჯიმალებ რე. ჯიმა ცხოვრენ, მიდართ სენაკშა დო ჩქი ვორე წალენჯიხარე. მიშ კუბე ვამჩქუნო, მა წალენჯიხარე სახოკიები მა ვამჩქუნო. გიორგი სახოკიას უდათ იბჩინე ასე ვირტუალურო, პირადო მა ვცხოვრე, 20 წანა რე ამერიკას ვცხოვრენქინ. საქართველოში ხვალე მიღუ დაბადებაშ მოწმობა. მე თუ ამიხ საქართველოს რატომ? თის თხული ღორონს, მუდგა იმ დროს ვარანო თიუ იბერიაქ და თი პასპორტ გებჭოფე რა. მარა ვა, ბრელ ხან მირჩქილედით დო ასე თქვა ქოთქვით. ასე მა თქვან უნდა ვურჩქილედი დო ჭიჭე ხარვეზები ქიუ და მა კომაფატი და ვირჯინიას ვორექ, შარას მეურ. ოდო, ხო, ბატონო გიორგი, აი იურა ბაბაჩია ხო, ასე თქვან ვიდეოეფშა ბრეშა ვორექ ნაძი, ნუ ვარჩქილა ირფერი, არძა მისაღებ რე, არძა მუდგარე, მარა მა მუჭო თაში ქოფთქუა ჩქიმ აზრის, ქიშილებე და, რა. ასე ბატონ გიორგიშ შუაშე მა ხო, თენა თქვა ჭარუნთ სტატიებს, უნიკალურ სტატიებს, რა. ორთუდო. იბურა უძველეს მუდა რე, რა. ათე ეროვნულ მებრძოლი დო ათე მარგაიურ ნინაში. ენა ახალია, ჩქიმო ახალია, მარა ასე ვურჩქილედ, მამაოსური მანგარ ბრძოლა გინუღალ ე მარგაიურ მუდათი, რა. ოდო, ართ კითხვა მაღონუ ბაბაჩიაწკუმა. ბაბაჩია, მუშენ უღუ თი სუმ მოციქულიშ წოხლე რე ჯვარი, ნამუთ ვარო თქვა ღოლათინ რუსულ ჯვარი? ათენა თქვანწკუმა, უკულ, დიო მა ქოფთქუა ჩქიმ აზრის, უკულ პასუხი ქომჩით თქვა. ასე, ათაქ ბრაგადანდი ჩქინ აკოსქუმონჯუა, რა. მარა ათენა ჭიჭე რთულ საკითხი რე, ხო? ვარე თენა ადვილ, არძა ადამიანს უღუ მუშუში აზრი დო მუშუშ გონება, რა. ოდო, ბაბაჩიაქ თქუ პარტია, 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 პარტია. ხო, გასაგებ რე პარტია, პარტია ჩქინ სუმენეჩ დო ვით წანას მოგურვანდეს, არძას ლიდერობა ოკონდუა, რა. მარა არძას ლიდერობა, ჩქი ქობძირეთ მუჭო დოჸვიეს ზვიადი. ჯგირ, ვეტერანი რე იურა, ხო? ეფჭოფათ მაგალითო იურა. იურას ჸოფას უნგარუანა ართ სუმ თუთა ჯინახალე, რა. ვეშილებე თენა. კინ ართი დო იგივე შეცდომა მუშენ გინივორან? სამარგალოს უღუ ბრუო რაიონი, ხო? ბრუო რაიონი. თითო რაიონში თითო კოჩ ვეგორუო, ნამუთ ვარენო ათე მუდაშ დროს საბჭოქ იჸუასო. ბრუო კოჩქ ქუდოხოდას, ბრუო კოჩქ გეგიხილას ოკო ათე საკითხი. მუ რე ოკეთებელი. ამარ გიორგი მშვენიერ სტატიებს ჭარუნს, ხო? ქუდოხოდას გიორგი, ხო? აი, თუ მუდა, მუ რე ოჭარალი, ხო? ათე თავისუფლება მუდგარენ მდეფ რე, ხოლო მუშ ხალხი დოშაყარა, გვაიო ხოშ მანგარ ჯგირი უნდები იჭარო, რა. ათე მუჯოხობის, კონსტიტუცია ფთქუათო, მუდგა ფთქუათ, ვა, ასე შილებე შესაფერის სიტყვა მა ვაფთქუა, მა ვა. ათენაქ ოკო იჸუას ოკო სამარგალო. ბატონი გიორ, თქვა ვარო დი დროშა ხანტით, დროშა რე, ხო? ოდო გერბი დო მიაში, იურაში რუკა. ეთი რუკაქ ოკო, ათენა აბაშაშე ოკო იჸუას ოკო გედვალი. არძა რაიონს ოკო იჸუას ოკო ათე მუდა, სამარგალოშ დროშა დო სამარგალოშ რუკა. მოურს მანგარი განუვითარებელ ახალგაზრდობა, ბევრი. ათე კომპიუტერ გიალუ, მა მიჸორს პირდაპირ დო ჟოსკი რაღაც, ათეშ გურშენ არძას ბოდიშის მოგიხადენ, რა. ათენებს ოკო დუარწმუნათ ოკო, ჩქი ოკო იმოქმედათ ოკო, ჩქინ მახანა ხალხიქ ოკო იმოქმედას ოკო, რო ათენაქ ოკო იჸუა. ირაკლი ბუკია ორ მუშ საქმე, ქოთ იუბუნას, იუმორულ, ქოთ მუდგარენ, ქოთ თაშ, ქოთ თაშ. ენა გვაიო ჯგირ რე ათე მუგა, მარა ჩქი ჭიჭე უმოს რთული მუდა მიღუნა, რა. ანა ვარე თაშ მარტივო, ხვალე ჩიებათ, რა. ჩიებას ოკო კონკრეტულ საფუძველ. კონკრეტულ თექ ოკო შეიქმნას ოკო, კონგრესიქ ოკო. პირველ კონგრესი საქართველოს ვეტარებაფუ. თენა ოკო ჩეტარას ოკო მაგალითო თურქეთი, ვარა ტრაბზონს, ვარა სოდგარი დო თელ ლაზეფი, მარგალეფი, აფხაზეფი ოკო დიშაყარას ოკო, დო ქუდოხოდან ოკო დო გენოჭყვადან ოკო ათე კოლხეთიშ ამბე, მუჭო ოკო იჸუას ოკო. ვარდა ჩქინ საშველი ვარე. მა ართიქ ლაზიქ მიწუ, მუდგარი მუდა დროსია, ზისხერია შე მიშუა ჩქინ სისხვა, სო რდითია მარგალებია. მა ვუწი, მარგალებს მუ მღოლესო, ხო, კაცკეთ მა, ვაი, გეფიქრო. ჩქი უჯგუშ დღა მიღუდესო, მა ვუწი, მარგალებს, ევრე რუსებ, ავრე ქორთუებ მაქ, თქვა ხვალე ართ თურქეთიშ თუდო რდით მაქ. ასე მაქ, მა ვუწი, აკიბშაყარათ ოკო მაქ, ეთი ჸოროფა, ეთი სიყვარული, კინ მუჭო რდუ, მუჭო რე, თქუანა თე წყარი ნაწყარუსია დო შარა ნაშარუსია, რა. ათაშ ოკო იჸუას ოკო აკოსქუმონჯუა. ხვალე მარგალი, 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 ეთნაშე სეპარატისტის მიძახნა ჩქინ. ირო ვეშილებე თე მარგალი იძახე. თქუათ ლაზებ, თქუათ სამარგალო, ათენები კოლხეთ, იბერია, იბერია, იბერია. შეიქმნას იბერიაშ სახელმწიფო, რა. ოდო, ათენა ვარენო, ჩქი უკვე ძალა, ძლიერი, უკვე ხალხი ხოლო მიკირთუ აშო. მარა ჩქი ხვალე იფჩიებუთ მარგალი, მარგალი, ენა ასე ხო, ჩქი შური დო გურით მოკონა თენა. ჩქი მოკონა თენა იფრე, მარა ეთი посторонний человек კონა ხო, ენა მუდგანო შხვანო იფიქრენ. მუშენია თაქ. ბატონო სპარტაკ, ბატონო სპარტაკ, გომორძგუა. სქან ჯგირობუა, გიორგი. პანტე ვორექ მა გაბელაია. ბატონო სპარტაკ, ჩქინ ქიანაშ ადამიანებწკუმა მა პირადო მიღუდ თე საკითხწკუმა დაკავშირებით საუბარი დო მითინ ვეჩიებ. ასე ქიანაშ აჭარელებ რენა, აჭარელებ გეპჭოფათ, დასავლეთ საქართველოს ნამუთ იჩიებ, თვითონ მუ იჩიებ თე ხალხი, ჩქი ვორეთ კოლხეფიშ დო ეგრისელეფიშ შთამომავლე. გუგალე, გუგალე, ათნას რაგადა, ჩქი ოკო აღვადგინათ ოკო იბერია. ათენა რე დო ჩქი იბერიაშა მიშეშ მარგალი, ლაზი დო ეთი მცხოვრებ ხალხი, ეთი ხო, მარა ართ შეკითხვას დაისვენთ ასე, მენცარეფს ხოლო უჩქუნა თე საკითხეფი. იბერიას იფჩიებუთ, მარა სახელმწიფოებრიობა, საქართველოშ სახელმწიფოებრიობა, მუზმა წანერი რე ქიანა, ჩქინ ქიანა? აი შეკითხვა დაისვათ თქვა, ვარაუდიშ დონეშა ვა ირაგადუათ. მუზმა წანერი რე ჩქინ ქიანა, იბჩიებუთინ, მუთ ხემძღვანელენთ ჩქი? იბერია რე მუზმა წანერი დო კოლხეთ რე მუზმა წანერი? ქომწით აი. ასე, ასე ქომირჩქილი, ჯიმალობა გირაგადუ. მა მუშენ, რაგადეს იბერიას, ხო? მუჟამ ვარენო ბერძენქ, ხო, მიშელეს, ქიჭყუმა, ხო? ათენა მუდას, ხო? ვითომ ხო რაგადანა, რომ აღმოსავლეთ საქართველოს ქიგედვეს იბერიავა. კოლხიდა დიო ორდუ მუდა, კოლხა ვარდუო, თუ მუდგარენი, ხო? ნუ, ჩქი ხო მიჸუნა თითქმის 37 საუკუნეში ისტორია მიჸუნა თითქმის, ხო? 37 საუკუნეში, რა. ნუ, 40 საუკუნე ფთქუათ, რა, ხო? ცალკე კოლხა, უჯინ, ჩქი ჭიჭე ის მუდა რე, სმარტია, თქვა, სიჭკვერე. მუჟამ ვარო ჩქი კოლხიდას მომოსმერ ვეთ მტერპა მამავინა, მარა ათე იბერიას ხო თქვან, ხო? იბერიაშა მიშურს ეთი ქორთუები ხოლო, რა. ოდო, ათე საქორთუო, ქართველი, მა მაგალითო ვამიჸორს თე სიტყვა ქართველი. მუჟამ, მა მერაგადეს ქორთუა, მა კიდევ გუწყუმორთუ, რა, გუწყუმორთუ, მუშენია, სი ვარექია, მა დიო მარგალი ვორექ. მა 16 წანერო პირველო ქიშეთისო ჩხუპიქ მოფხვადუ, მარგალი ვორდინ იშ გურშენი. ბაღანები გივორდით, მა დო ჩქიმ დაშ თანაკლასელი. ნუ, ოდო, მარგალო იბჩიებუთ, თქვენი მეგრული ენაო, თბილისელი ქუმოგორ, ჰეკვათ ხოზო გობლია, დო ეთიშ გურშენ მუდაშე, ბანაკშე გამრიცხეს. 16 წანერი ვორდი, ათე მარგალი ვორდინ თიშ უკული. 16 წანა ვა, 13 წანა იფცხოვრი რუსეთის. 85-შ უკული მა საქართველოს ვამცხოვრებ. ოდო, მა მიძახუდეს большой менгрел. ბატონო სპარტაკ, აქ პრობლემა თინა ხოლო რე, ბატონო სპარტაკ, ისტორიაშ უცოდინარობაქ მიჸონ თენა ირფელი თე დღაშა. მა მუჭო მიჩქუნ, საერთოდ ასე ვამოკო დოჭყაფა, კავკასიელეფი მი რდუ, აზერბაიჯანიშ ტერიტორიას ალბანელეფი ცხოვრენდეს, სომეხეფი სოვრეშე რე მუნაულა, ბერძნულ წყაროეფს ჭარჷ პირდაპირ, თე კოლხეფით ჸრდჷ კავკასია მთლიანო დასახლებული, კოლხეფით. უჯინ, ჩქი დავაი შხვა თემაშა ვიდათ მაინც ზოგადოდ. ოდო საქორთუო, ბოლოს ართ სიტყვას გიწინქ დო თეთ გუათენქ, საქორთუო მიდგაქ კუთხურო გორთუნ, კუთხურო რთუ საქორთუონ თინა, ემერ სოფელ გუდავას რე დასაფლავებული, ბაგრატ მაჟია. ხო, ხო, ვოთანხმუქ ირფელს, მარა მა გირაგადუ, ჭიჭე, უჯინ, ასე გვალო ასე жёстко ვარენო, ფთქუათ თე რუსული სიტყვას ხო გიმურინუანთ, ვარა ირფელს ვარო კოლხურია ხო ფთქუათინ, ხო? ჩქი იწკუმა, უჯინ მუჭო რენ, იწკუმა ბრელი, ბრელი იწკუმა, ხვალე მარგალი ვარ, აქ ოკო ლაზ ხოლო ქუდახუნუე ოკო, ეთი ლაზ. მუშო ოკო რაგად, ენა ჩქინ განუყოფელი ნაწილი რე. განუყოფელი ნაწილი რე ლაზეფი. ლაზი დო შონ ხოლო. აჭარაში ლაზეფი დო შონ, რა თქმა უნდა, დო ცივილიზაცია, ამარ ბაბაჩიაქ თენა თქუ. თოთავარეკო. მუთუმა უთუალ შონეკო. ასე ქუმაპატით, მა ამპარტავნობა ვაჩამთვალან. მუზმა, ბატონ გიორგი, მუზმა, короче, ხო, ვოხვეწუნ შონ. ართ შონქ ქუმორთუო და ართ შონქ ხო ქორიგებდუო ათი მუდემ ზრო შეკრებაზო? შონქ მორთას. შონ რე 30000. ჩქი ვორეთ მილიონშა, ხო? აშო ქუმორთას შონქ და ალამდირთან. ჩქი მუთი თაში არძას ვოხვეწუთ, მორთი, ქალუდირთათ დათიან აკუს, გამუნჯუათ, მარა ჩქი მუშე ვეხვეწათ იშო, ჩქი მითინშა ვამაფურა მუთუნ მოხვეწები. მით ვარენო ჩქინწკმა გი, ეთი ხალხი ოკო იჸუას ოკო, აკიფშაყარათ ოკო. ეთი პირველი კონგრესი ოკო ქუდოდოხოდას ოკო თენა ვარა ტრაპიზონს, ვარა სოდგარენ, ოკო, საქორთუოს თენა ვაქსუ, ეს ვაგოღოლაფუანა. მა ამერიკას ვორექ, გასაგები რე, მარა ასე მაგალითო ეთე თქვა რეთ ბოშები. ებე გიორგი შანავა, ჩქიმ ჯიმაკოჩიე, გერ ბოშიე, ხო? ხო, მარა გერ ბოშ რე, იჩინენ. ვაგოღოლაფუანა თქვა ეს, თე მუთუნნერო, თე უშიშროება წოფას გინდარუანა. თე ოკო იჸუას სოდა კონგრესი, შხვადო ჩამოყალიბება, ეთი ბრუო კოჩ, ბრუო რაიონშე მთავარი ხალხი მიდართას ოკო, ქუდოდოხოდას ოკო, დიდი დელეგატები, ფთქუათ, რა. ქიჸუას ოკო, ეთინემ ოკო, ოდო ეთინემ ოკო გარკუანი ოკო თე საქმე. უკულ ათეს მუშუს ფთა, ამარ სი ახალგაზრდა რექ, მო, ჩქიმდე შედარებით, ხო? ეთი ახალგაზრდების პროპაგანდა, ეთინას მიდგარენ ოკო ქუხემძღვანელას ოკო. წესდება ბატონ გიორგი დოჭარას ოკო. მიდგარენ, ხო, გიორგი, ხო, ინა ხოლო ამ მუთ ვარენო, ე ჭარუა დო ე საქმე ოხერხუნა, რა, ისტორიულო. ეთინა, ეთი წესდება, ჯვეშ კოლხეთის წესდება ოკო იჸუას ოკო. ადა, ბაბაჩია რაგადანცო, ბაბაჩიას თიზმა მუშ მხარეს ომუშებელი, ქუმაპატი, ბაბაჩია, მარა სკან სიცოცხლე ვაუბაღ ეს. თიზმა გა, მუშენდა ჩქი, ხო, მა დაისხვა, ჩქი მი ვორეთ ვარ, მა მიპასუხი, ბაბაჩია, ოდო მოციქულთა პირდაპირ შთამომავალი ორეთია ჩქი ეკლესიაში. ხო, ათენა ოკო, შტო მუჭო რე განსხვავება, ათენა ოკო დამტკიცათ, ბაბაჩია, თქვა. თქვა თიზმა გაფუნა, ქიანაშ გაფუნა უშებელო. ასე ქუმაპატით დო თქვა იურას ვარენო ოჩხუპებუთ დო, იურა თქვა მუთუნ საქმე ვაიღუნა. სწორას ქუგეგით, იურას მუშ იდეოლოგია უღუ, თე კოჩი რე საპატიცემულო კოჩი, მუშენდა პირველ დათქმა, პირველ თენა მიღუ, მარა ასე მა მუაში, ეთი მუ ჯოხოდუს, შურო ვებჩინე, მაგალითო, ზურ კვარაცხელია დო თინეფ რენა ჭაჭიაშ პარტიაშ მხარე ხალხი, რა. თენეფქ 98-ს ჩამოაყალიბეს, ნუ, კოლხეთიშ აღორძინება, რა, პარტია. იწკუმა მა საქორთუოს ვორდი დო ეთე გეწკუმა გეგმა. მა ბატონ გიორგის ხოლო დოუსვი თე კითხვა, თქვა ჭაჭია ჩხარეშა, ვარია, მა შურო ვებჩინე გეამეტ ათნასი, მა ათენა მოკო, მა ჩქიმი აზრი დო ასე ჭიჭე ემოციურო თენა ქოფთქვი და, მუშენდა ათე ნაღველი თიზმა ხანს მაფუ, კოჩი, აინაშა შეგართო გეკი, დო ქუმაპატით, ასე მა თე ჭიჭე ემოციურო ქოფთქვი. სპარტაკ, თიზმა ათი მენცარეფქ ვარენო, ასე მა მართალო ვავორექ კომპეტენტურ თეზმა საკითხეფს დო მენცარეფქ ვარენო ქუდოდოხოდან, სინამდვილეს აი მუთ რე, მსოფლიო დონეშ მენცარეფქ ხოლო. თიზმა სიბინძურე მოკორჩქინდუ თე ჩქინ ქიანაშ ისტორიას. მა იშენით მუმორჩქ, ჩქინ კოლხურ ისტორიაქ ოკო ქიგედირთას კუჩხის, მსოფლიო ისტორიაშა ოკო მიშელას. რეალობაქ ოკო მიშელას მსოფლიო ისტორიაშა დო ბოლო-ბოლო ირფელს ოკო ჯოხოდას მუშ სახელი. მი ვორეთ ჩქი ბოლო-ბოლო. მართალი, 100 პროცენტიან მართალი, ირფელამო გოთანხმუ. ათენა ოკო, ქუდოდოხოდას ოკო. მა თიშენი მა გიორგის ვურაგადუქ, სქან სტატიეფი, დისერტაცია ოკო დეცვას კოჩქ მაქა. ხო, იცი, გიორგენამა? ხო, ხო, მადლობა. მუშენდა თინა უჭესი ჭარუნს თე კოჩი, მარა უბრალო კოს, უბრალო გლეხის თენა ვაგაგებე. ათეშ გურშენია მა იბრაგადანქ, თი იჸუას ოკო, კონგრესიქ ოკო. ქუდოდოხოდას ოკო თი მენცარ ხალხი, უძლიერეს ხალხეფ რე, რომ მარგალქ, ლაზიქ, შონქ, თენა ვაუღუ მნიშვნელობა, აფხაზაქ ქუდოდოხოდას ოკო დო ათე კოლხეთიშ საერთო მიღებულ ისტორია მუთ რენ, ეთენაქ ოკო კინ დუდშე ოკო დიჭარას დო ათენა ოკო ჩქინ ახალ თაობას ოკო ქუდუვოგურუათ ოკო, კოჩი, მე ბატონ სპარტაკ. დუდშე ოკო დიჭარას მუთ რდუ სინამდვილესინ თი, მუთ რე სინამდვილესინ თი. ათენა მა ბრაგადა, თიშ ვარენო ისტორიაშ 90 პროცენტ სწორას ვარენო დიჭარუნ, თინა უკვე ნორმალურ რე. ჩქინ საქართველოშ ისტორიაშ 10 პროცენტიშ მეტი ირფელ ტყურა რე, მარა ხო გოგურაფლენა. ჭარილ ქორდუკო სწორასინ, აფხაზეთ ხოლო ვეიდუ ამდღა დინაფილი. აფხაზეთ ხოლო ვეიდუ დინაფილი. ხო, გირაგადი, ათენას ოკო, თეს ოკო დოხუნა, თეს ოკო ხვალე, ხო, გასაგებ რე, ლაივ რე, მუდგარენ, მარა თეს ოკო იმენა ათე ტვინიერ ხალხიშ აკოხუნა, მარა ხოლო გირაგადუთ, მა ჩქიმს ვორაგადექ, არძა ტვინიერ, ბრელ ტვინიერ, მუდგარენ მთელ რე თექ ასე ბრელ ხალხი, მუდებ რა, მუთ ვარდუ მართალი, ჩქიმო მიუღებელი, მუდას ეთი, მუდას 29 რიცხვის მორთუ, თექ რდუ თიცალ ხალხი, მაგალითო, რომ თინემწკუმა ვეშილებე საერთო მუთუნ, კაროჩე, გაიღუდას ოჩიებელი. რე ათი თიცალ ხალხი, რა, მუშენდა ეთი ხალხი დუს გამშეიტყურუანს დო ეთი მუდამ საჭირო დროს უკახალე ხამუს გაშუანს. ვა რე თინა, ვამარგალენსინ ფერ ხალხ ვა რე თექ საჭირო, ვამარგალენსინ ფერ. ეთინა, გუგალე, ვა, ჩქიმს ვორაგადექ რაღაცა, მარა პროსტო მა ჭიჭე ემოციურო, ანა მაურა ვორაგადექ, ხო, ბოდიში. გასაგებ რე, გიორგი, ხალხ ხოლო მუშა ვოშულიდუათ. ბატონ სპარტაკ, მადლობა მოკო მუგოშინათ ამერიკაშე ჩართვაშე დო ხოლო იი ლაივეფი, ხოლო ქუდოიძახუთ დო თქვა ხოლო მუშელით დო ხოლო ბრაგადუათ, იფჩუათ თე საქმეშე. მადლობა, მადლობა დო დიდ მარდი დო, ბაბაჩია, თაქ ინეფს, ათე კომენტარეფს ბრელ მუდგარენ ჭარუ, თქვა გარძენა შეკითხვას, იმფერ დო, თქვა უკული თავისუფალ დროს ქუგაჯინით კომენტარეფს დო თექ თქვანდა მიმართული სიტყვეფ რე, თექ თქვა მუდგარენეფს გოკითხუნა. თე ხალხი მუდგარენ კონსტანტინოპოლიშ გურშენ ფარა დოფშაყარუათია დო ეფუთ ძუნია თექ დო მუდგარენ, მარა ასე კონკრეტიკაშა ვენშულ მა, თქვა ქუგაჯინით დო თექ პასუხეფ რე ხალხიშა მიოჩამალ უკული, ასე ირფელ ვაფშუ. გასაგებ რე ის, რა, ის გვაშე გიორგი, მოკლედ. გიორგი, მოკლედ, სი წარმოდგინილი ვაგაფუ, ამდღა მესენჯერს, ამდღა, ხო, მართ დღას არძო შუკლას მოურს ართ 300-400 შეკითხვა ამდღა. გიო, ამ გიო, დო ართ დო იგივე სიტუაციეფ რე დო კონსტანტინოპოლი, ეფუ თენა, ვირიათო დო ჯგირს ქუგოჩინექ, მარა ასე შეკითხვა მუშმიდა, სპარტაკიქ თქუ ნამდა მა სქანწკუმა შეკითხვა მიღუნია დო რუსულ ჯვარი მუშენია დო მუდგარენია. ქიგეგი, გიო, დო ათენა ოკო დუაფიქსირათ, მუშენდა ბრელ იფიქრენს თეს თაშ, გამგიო. დო ჩემო საყვარელო კაცო, სპარტაკ, დიო ჯვარიშ დოჭყაფაშა ღვინჯილია დო, მუნავა, მიჩიებუქ სი, ხო, მუდგარენ სიტუაცია ჩუმაყალიბ ჩქიმ მიმართინ, თენა ვარე თაშ, მუშენდა მა იურას უკვე ბრელ ხანი რე იფჩინექ დო იურა თე საკითხის მეკითხე, მუდგარენ ათე ამბესინ, ჩინა ჩქიმ მაგალითო, ჩქიმო ითვალუ გოღანერო. ასე მა სი ვამჩინენქ დო ვაიჩქ, მა მუ სიტუაციას ვორექ, დო ასე ღვინჯილია დაფიქსირუ სპარტაკიქ, ნამდა ენა პირველად ექ დიჭყუა დო მუდგარენ დო პატიცემათია დო, აშ ვარე ენა, ენა გვალშე შხვანერო რე. ენა ართ მომენტი. მაჟია მომენტი, ბოლოშა ქუმორაგადაფე, მა ხომ გირჩქილესინ. მაჟია მომენტი, ნამდა მა ვორექ არქიე... ქანგოლუაფო? ოდო მა მიღუ თიშ, მუჭო გიწუა ასე, თიშგვა მოვალეობა რე ჩქიმ თენა, ნამდა მა თქვა გიგოწურუათინ თი ხალხის. ენა რე ჩქიმ მოვალეობა. თე მოვალეობა მა მიმნიჩი მონასტერეფს დო გვალეფს დო მითოვხედი, დო თინა ვავორექ, მუთი ჯოხონ, თვითმარქვია. ათეშგურშენ მა თქვა გიგოწურუათ ოკო ღორონთიშ შარაშა. ქუგამგით? დო ღორონთიშ შარაშა მიდგას ვაკო გეწურაფან, ღორონთიშ შარაშა მიდგას ვაგოკონა გეწურაფან, ქუგოლუაფუდათ, მარა თქვან ამბეთ ქაგიშნა დო. ოდო მა ღვინჯილია ჟირიათო გითმოწურუანქ ღორონთიშ შარაშა, მუშენა მანგარ შორს რენ თიშე, მანგარ შორს რენ თიშე. ენა ქომთქი, გორჩქილ, ბოლოშა ქომთქი, ენა ართ. მაჟია, რახან სი რუსიშ ჯვარია იჩიებუქუ, რუსიშ ჯვარს იშენ იჩიებუქუ, ნამდა გეტყვებ, ნამდა შურო საერთოდ ვარექ მართლმადიდებულ ჯვარიშ კანონს მიშნაჯინა. ეგიო, მუშენდა რუსიშ ჯვარი ვაარსებენს. ვაარსებენს რუსიშ ჯვარი, ენა რე ბრუოდაბოლოებიანი ჯვარი. მუჟამ ნამუს მიკაჭკადეს ქირსე, შურო იწკუმა რუსი საერთოდ შორსინ, რუსი გოჸურს მავითა უკუნს. ოდო ქირსე მიკაჭკადეს პირველ საუკუნეს. დო ვაარსებენს ე რუსიშ ჯვარი. მაფუ თე ბრუოდაბოლოებიანი ჯვარი გებდგი პირველო ჩქინ იბერიაში, ჟირ სიტყვას ხოლო გიწიინქ, ვანორჩქვე თე იბერიაშამდე. ოდო ჩქინ იბერიას გებდგი მა თინა, აქ ზუგიდის გებდგინ, მუმაკათეს მა საქართველოს საპატრიარქო, რუსიშ აგენტი რექია, 2001 წანას. და ამდღა არძოს თენა გიობუ კისერს პაპენს, არძოს გიობუ პაპენს კისერს ბრუოდაბოლოებიან ჯვარი. დო პატრიარქიშ უნაშა მიშელი საიტიშა დო ედე ქოძირუნ, პატრიარქი ბრუოდაბოლოებიან ჯვარით ილია აკურთხენს. ეგიო, ენა რე ჯურიშ ჯვარი, ენა ვარე რუსიშ ჯვარი დო ქორთუშ დო მარგალიშ დო მითინიშ. ასე გიჩქუდას მუჭო, კისერს ხოლო მართლმადიდებელს ბრუოდაბოლოებიან ჯვარი გიობუდას ოკო. თაშ რექ, ნა შევშე ქუმულს უკული დო გარჩქეუნა. ასე მუთ იჩიებუქ იბერიავან, ე დო ისტორია დო მუნა, კონსტანტინოპოლს შეფხვადათიავან, მუნა სი ხოლო ჭიჭე ურჩინჯობა გაწუხენს, მუშენდა ცითახში უშიშროება დო მუთუნ სისტემა ჩქი ვამორცილნა. ვარე აქ უკვე ის სიტუაცია, მუჭო სი ჯვეში ინფორმაცია გიღაფუ. მა ვორექ ამარ თიშ პასუხისმგებელი, ნამდა ნებისმიერ კონფერენცია დო ნებისმიერ ოშაყარუს მა მითინს ვემებჩა უფლება, სახელმწიფო სტრუქტურას დაშალასინ. თეშ უფლებას მა ვემებჩა. ეს ვამჩინენქ დო თიშენ ვაიჩქუ სიტუაცია, ჩქიმ გავლენა დო. ასე კონსტანტინოპოლი დო საზღვარგარეთშა ჩქი იშგურშენ ვაურთუ, ნამდა ექ ეკიფშაყარათინ. ჩქინ საკითხი ჩქინ ოდაბადეს გინოფჭყორდათ ოკო ჩქი, ჩქინ ოდაბადეს. ჩქი ვამაკონა საზღვარგარეთშა ულა დო ოტყობინა მუთუ ვამღუნა ჩქი. ჩქი ვორთუთ ღორონთიშ საქმეს დო ღორონთიშ საქმე რე პირველ რიგის თენა, ნამუთ ჩქი მოკონა ჩქინ კულტურაშ, ჩქინ კოლხეთიშ აღდგენა, გიშათელუა. დო ჩქი მუთუნ ვამაფუნა ოტყობინა. და ასე სი ენა უშიშროება გამგატყოს და კონსტანტინოპოლის აკეთე მუდა კონგრესი დო აშო ვამულუ უკვე, აშო ვედირთუ უკვე. ქამგათხოზუნა, თაქ ვამგათხოზუნა უკვე. რა მუშაობა რე სოდგარენ კეთება მუთუნიშ. ათეშგურშენ ენა მაჟია თემა. ასე მასმა თემა, იბერია, ენა ვამკონა შორშა მიდაჸუნა დო ისტორია მოკონანია იჩიებუ. ისტორია მოკონან, ისტორიას უღუ სერიოზულ დარყოლებეფი, 80 პროცენტი რე ტყურა. 80 პროცენტი, დო თეშ აღდგენაშ სისტემა ხვალე ეკლესიურო შილებე, მუშენდა ეკლესიურ წმინდა მამეფიშ კონდაკეფით დო ტროპარეფით შემლებუნა აღვადგინათინ. დო თე პროცესი უკვე მეურს, ქანგოლუაფო? ქუგოლუაფუდა, მუკი-მუკი დო ხვამელი ორდა, ბაბაჩია, ირიათო. დო გეტყვებ, ნამდა სი ეპისკოპოსკუმა ვარჩებ თეჯგუა კონტაქტი დო მა მუთ ვიბჩიებუქ დო მუს ვრაგადანქინ, მა ენვოხექ ჩარჩოს. მა მიღუ ჩქიმ კანონი დო მა კანონი მირაგად, მუჭო ოკო გეჩუათ თქვან, მუჭო ოკო გინორჩქათ მა თქვა თი შარა, ნამ შარა რე გინმასქიდარინ. ქუგამგითო, მუშა რე საქმე? დო ათეშგურშენ მემღენდა, ქუგოლუაფუდათ, ვემემღენდა, იშენ ქუგოლუაფუდათ. თქვან ამბეთ ქაგიშნა, მარა პასუხი მერჩათი. პასუხის ნა, ჩქი ასე პოლემიკას ხო ვაორეთ, მა ჩუმოაყალიბ სიტუაცია. ზოჯი. მა ბრაგადანქ, ჯვარშა ვარე აქ რაგადი, ედე გე ჟიშე წარწერა დო თუდო წარწერა. გასაგები რე, ხო, მარა თენა იმენა პროსტო უბრალო. ხო, ასე თქვა რეთ ეკლესიურო ჩახედულ ადამიანი, ხო? ხო, ასე მა გიწუა სი, მა ვარ ოკო გესპორე, ბაბაჩია, ათენა ათაშ რე, თენა რე სისულელე, რა. მა თქვა მუჭო უბრალო ადამიანი, ხო, ჩვეულებრივო, ნამუთ ვანო გილურს ეკლესიაშა, ჩვეულებრივო სანთელს დოჭუნს დო კეთო, რა. მა ვაორექ, უნდა ეს ვამკითხე, მარა უბრალოდ ჩქიმ თოლს გირაგადუ, ეთექ ჟიშე წარწერა უღუ, თუდო წარწერა უღუ, ანალოგიური რე რუსულ ჯვარი. ნუ, თენა გასაგები რე, მარა, ნუ, თეს ქოუღუ წარწერა. მუნერო უღუ წარწერა? რუსული. მუშქას რაგნა, რუსი, მუჟამ რუსეთის ორთან ჯვარსინ, რუსეთის ორთან, რუსულო ჭარუნს ი კოჩი, საბერძნეთის ორთუნან, ბერძნულო ჭარუნს. ჩქი ამარ მუოსვანჯეთ, ჩქი მუოსვანჯეთ ხატი, ასე ხატი მუოსვანჯეთ, სპარტაკ, ხატი მუოსვანჯეთ ჩქი დუნაშე, ვატიკანშე, თე საწყობშე დო მარგალურო გეჭა. მუშქას რა გეჭა? ჯვარი რე, ბრუოდაბოლოებიან ჯვარი რე, ქრისტიანული, მართლმადიდებული ჯვარი. სპარტაკიქ გეიშალ, ალბათ თექ მუდგარენ სიტუაცია, შარას მიშ, მეურს, მეურქია თქუ დო ალბათ გეითიშ მუდგარენ. ჯგირი. გიორგი, გიორგი, გიორგი. ვარსებენს ნაციონალურ ჯვარი. ხო, მიჩქუ, მიჩქუ, მა თენა მიჩქუ. მა ვეფჩიებუ, მა პროსტა ჯგირი, მადლობა მოკო უწუე სპარტაკის, რა, თე ჩართვაშენ. გურჭუა, კი, ეგიო, სპარტაკის უღუ გურჭუა. ათე გურჭუა, ათა ჯგირ მუდგარენი, კი, ეგიო, სიტუაცია. ალალი ხალხი, ალალი ხალხი, ნამუთ შურდოგურით ელურე თე საქმესინ. მა ფიფქრენქ, ასე ქო არძო მუშ მოსაზრებას იჩიებუ დო იმწკუმა ქუგოშქურუდა, საერთოთ ოჭუმარეს ხოლო ეთმედირთუქუ დე შენ, თიმწკუმა ხოლო ოკო გიღუდას შიში დო მარგალურ ამბეშ გურშენ, სქან კოლხობაშ გურშენ, სქან წინაპრეფიშ დუნატებუ ცხოვრებაშ გურშენ ქუგოშქურუდა, იმწკუმა ვამიკ კოჩი, საერთოდ კოჩი. აი, ბიბლიაშე ხოლო გეპჭოფათ დო ჩქინ რჯულშე ხოლო, კოლხურ მარგალურ რჯულშე გეპჭოფათინ, კოჩი ართიშა იბადებუ დო ართიშა ღურუ. მითინს ვაუჩქ ასე, ოჭუმარეს გოკურცხუ დო მუჭო კურცხუნ, თინა ხოლო. თეჯგუა მუდგარენ ხოლო რე დო ჩქი ჩქინ ანგელოზეფი გილაფხენა ათაქ ხუჯის დო ეთის გილაპუნ დო თინა ხოლო, ჩქინ ცხოვრება ღორონთიშ გინაჭყვადალ რე, ჩქინ დუდი ჩქი ვამოკუთუნა, ქუდამჯერი. ჩქი ჩქინ ოკო ვაკეთათ, ოდო ღორონთქ გეგნოჭყვიდუნს ინა, მი სუმენეჩ წანას იცხოვრენსო, ოთხონეჩისო თუ ოშის, თუ ოშჯაიშ დო ვითის. ახალგაზრდა ხალხი მიდეჸონ ღორონთქ იშო დო თეშ ვამოხვადუ მუთუნ ცხოვრებას, ქუდამჯერი, ჩქიმ და დო ჯიმალე. ღორონთიშ უმუშო მუთუნ ვამოხვადუ ცხოვრებას. ასე ქუგოლუაფუდათ არძოს ართო, ქუგოლუაფუდათ. ქუმაპატით მა მითინს მუთუნ ეტყინ ჩქიმდე და, ჩქიმდე მუთუნ ვეგეწყინან. თქვა ჩათვალით, მა ბორო კო და, კი, ეგიო, ბორო კო, შეტეკო მოკო, თინა თქუას დო მუთუნ ვეგეწყინან, მუშენდა ბაბაჩი, ჩქიმდე, ჩქიმდე დაუშვათ წყინება თქვა გენებუნა. მა მუშენ ვეგლული ირდიხაშა, მუშენდა ჩიკოს მუთუნ გეწყინასინ თის ენებუ დო მა ხოლო მირაგად, ღორონ, მუშენ მერთია თექ, საერთოდ მუშენ მერთია სი თექია, მირაგა, მუშე ვაულ ჩიკოს, მუჭო მექსუას ეპისკოპოსისინ, კი, ეგიო. ოდა ათეშგურშენ მა ვიშო ცოდვაშა ენმიპონა, ათეშგურშენ მა შხვადო მემშმული. მუშენდა მა მუმუმი ეგე მუთუნ ქაუოლას იკოსინ ცოდა რე, მუშენდა ეპისკოპოსის შეურაცხყოფაშ მიყენება გინმურს ამშმოდმა და ხო, ბაბაჩია, ვაიჩქუნა თქვა. ათეშგურშენ ჩქიმდე მუთუნ ვეგეწყინან. თქვა დირჩით, ე კოჩი და მუდგარენს იჩიებუნიავა დო ვეგეწყინან. მა თქვა ქოგოლუაფუდათ, მა მუ ძალა მიღუნ, მა მუ ძალა მიღუნ ირიათო თქვა მოგახვარენ, ირიათო მა ირსეს იფხვამანქ ათაქ, ჩქიმ კოლხელეფი განთხშა ქიგემრინე, ართნა რე ჩქიმ მიზან, ნამდა თქვა განთხშა ქიგედირთათ დო ჭიჭე რჯულიშ კანონს ქიმშეჯინათ დო ჭიჭე უმოს ღორონთიშ შიში ქუგაშვანინ. ართნა რე ჩქიმ მიზან, მეტი მუთუნ ვარ. მა პოლიტიკას მა ვავორექ, მუთუნ ვავორექ, მარა მუთ შემლებუნ თინას გირაგადუთ დო ანწ ინა თქვან გინაჭყვადი რე დო ქუგოლუაფუდათ მუკი-მუკი არძოს. არძოს, ბაბაჩია, დო ქუმაბადი დასემა, ეხარი. ბაბაჩია, მადლობა, მადლობა, მონაწილეობა ამდღა მიღით. არძოს მადლობა, მიდგაქ მიღ მონაწილეობა დო მიდგაქ მარჩქილეს შურდოგურითინ დო მიდგას ჭუნს გურ მარგალურ კოლხურ საქმეშენ, არძოს მადლობა მოკო უწუათინ. მუთ შეეხებუ, ჩქი ათაქ საინიციატივო ჯგუფ მიღუნა ქართის, მიდგა რე მსურველეფ, ამდღა ხოლო იფჩიებუქ, ამარ მესენჯერიშ საშუალებათ შეულებუნა დემეკავშირანინ. ათაქ თიჯგუა ინეფ ხოლო წეპკითხ მა ფრაზეფი ადრე ხოლო, კონკურენცია დო თეშ მაგვარ მუდგარენეფი დო ქუდამჯერით, ჩქიმ ჯიმალეფი, მითინ ვარე თქვანწკუმა კონკურენციას. თქვან საქმეს მიაჸუნით, თქვან მარგალობა დეცვით დო ჩქი ხოლო ამარ ვორეთ თქვან გვერდით, ხასლას დო არძო ართ აზრიშა, იკო მოკონანო თენა, ვამოკონანო, ღორონთ ჩქი იშენით ქუმომიჸონანა ართ აზრიშა. ეთი ჩქინ მარგალურშა, ჩქინ ადათწესშა დო ჩქინ ჸოროფაშა. მა თაშ ფიფქრენქ თენ დო. ხო, მადლობა დო არძას მადლობა, მიდგა მიღ მონაწილეობა. კონკურენცია დო გეძიცა ვარ. თი კომენტარეფს ხოლო მიდგაშა ვამაპასუხინესინ ათე ლაივიშ დროს, უკულ ქუპასუხენთ, წეპკითხენთ დო პანტე. ხო, ხო, მითინ მუთუნშა ვარიდუ დო მითინს მუთუნშა ვაშქურუ. ამარ ხოლო გირაგადუთ, თქვან ოფისეფშა მოურთ პირდაპირ, თექ დოირაგადუანთ პირდაპირ, ვარე პრობლემა. ოდო, პანტე ინა რე. კითხენ ხოლო. ჟირიშ გვერდი რე თქვანწკუმა, ჟირიშ გვერდი რე დო ხალხის მოსვანჯა ოკო. 100 კოჩიშ მეტი მიჯინედეს ამდღა დო მადლობა არძას დო ჯგირო, ბოშეფი, დროებით დო ხოლო. დუგარტუ და დავით, მადლობა დიდი, ჯიმა, ყურადღებაშენ დო ემერ ევროპას ქიანაშ ხალხი რენა, ნამუთ გური აჭუ, ემიგრაციას რენა ულირი. მა მართალო ვორწყექ მუნერ მდგომარეობას რენა ჩქიმ ახლობელეფი დო ინეფი, გოკონ და რუსეთის, გოკონ და ამერიკას, ვაუღუ მნიშვნელობა, წვალენს, ეკოფაჩილი რე ჩქინ ხალხი ფაქტიურო, რა. ოდო გოლუაფუდათ არძო, ეთი სამარგალო რშუნან, ეთი სამარგალო ქომძირუდან არძო გეკობრუ, გუმონჭედათ ართო დო ეთი მართალო ჸოროფა, მუთუ ჩქინ ჯვეშეფს უღუდეს ჸოროფან, ეთი ჸოროფა დომრთინუაფუდან ართიანშა. დო ჩქი ვეცადებუთ მარაში არჩა ვარა გუაკეთათ ლაივი. ხო, ქოგიო დო ჩქი ხოლო ართიანს დევეკავშირებუთ. უბრალოდ სურვილეფი ბრელი რდჷ, ამდღა ვეჸუ თიშ საშუალება მაქსიმალურო. მა ბრელს მეფჩი შეთავაზება, მარა ბრელს ინათ ვაღოლინ ტექნიკურ ინათ, ალბათ ვარა ვიდეო ვაუღუდ, ვარა ტელეფონი შვანერდო. უკული მა ქოიწინქ თი ტექნიკურ საკითხეფს, წკჷმა, არძოწკჷმა მაღვენუ თეშ შესახებ დო მუჭო ბღოლათ დო მუით ეშინა პროგრამა ინო. მთავარი რე ჩქი არძას ურაგადუდათ დო არძას ურჩქილეთ, მორჩქილუან. მადლობა არძას დო აბა, რინა მარგალურ ნინას დო გახარებედას. ხო, ჯგირო, დროებით, დროებით მარგალეფ, ჯგირო.